Tü nüchikikalü Jesucristo chi O'tte'erüikai nütüma Lucas, capítulo 1. Teófilo, pia kojutkai sütüma wayuu, tashajeerü joolu'u pümüin nüchiki Jesucristo, tü aküjünapü'ükat wamüin natüma na e'rapü'ükana tü naa'inrakat kataiwa'aya no'u, na aneekajuushiikana süpüla ekirajaa tü shiimüinkat. Je wainma wayuu, maa aka wayakana, eekai naapajüin tü nüchikikat Cristo. Nashajüin nüchiki sümüin wayuu, süka nayaawatüin saa'u sünain shikeraajüitpain wainma tü pütchi nüküjakat chi Maleiwakai paala. Otta tayakai, süchikijee taapüin nüchiki Cristo, tasakirapü'ü anainrü. Je joolu'u, süka tatüjaain saa'u sünain shiimüin tü taapakat achiki, tolo'irüin sukuaippa süpüla tashajüinjatüin pümüin süpüla lotüin pikiiru'u sünain shiimüin süpüshua tü ekirajünakat anain pia. Je paala sümaiwa, wanaa sümaa nuluwataain Herodes sulu'u tü mmakat Judea, eeshi wane wayuu sacerdote judío kanüliashi Zacarías. Oo'ulaka tü nu'wayuusekat kanüliasü Elisabet, nuu'uliwo'u naya Aarón, chi palajachikai sacerdote na'akajee na judíokana. A'yataashi Zacarías nümüin Maleiwa namaa na waneeirua sacerdote aluwataaushikana nütüma Abías. Otta Zacarías sümaa tü nu'wayuusekat, anashii naya no'ulu'u Maleiwa sümaa lotüin nakuaippa no'upala süka naa'inrüin waneepia süpüshua tü nuluwataakat anain. Otta machooinsalii naya sünain laülaain süka maralüin Elisabet. Alü'ütsü nakalia na sacerdote aluwataaushikana nütüma Abías süpüla na'yataainjanain nümüin Maleiwa. Wanaa sümaa na'yataain sünain sacerdotein, aneekünüshi Zacarías na'akajee süpüla nikerolüin sulu'umüin tü a'waajüleekat chi Maleiwakai süpüla na'ajüin wane wunu'u jemeta eejuut sünain a'waajaa Maleiwa. Je wanaa sümaa na'ajüin tü wunu'ukot, eesü jutkatüin süpüshua tü a'waajüsükalüirua yaa anooipa'a sünain aashajawaa nümaa Maleiwa. Antalaa müshi wane aapiee chejee eejee Maleiwa nünainmüin Zacarías, sha'watüshi chi aapieekai yaa nikialu'ujee sü'ütpa'a tü a'ajüleekat tü wunu'ukot. Otta ni'rapa chi aapieekai, ayo'ujaasü naa'in sümaa mmolüin ma'i nia neema. Nümakalaka joo chi aapieekai nümüin: —Zacarías, nnojo mmolüin pia teema. Naapüinjatü chi Maleiwakai joolu'u pümüin tü kasa püchuntakat nümüin. Kachonweerü pümüin tü pu'wayuusekat wane jo'uu toolo. Anakaja pi'itaale nünülia Juan. Talateerü ma'i saa'in wayuu wainma saapapa nüchiki sünain niweetüin. Je talateerü ma'i paa'in nümaa weinshi. Kojuteechi nia nütüma Maleiwa sümaa eeinjachin chi Naa'inkai sulu'u naa'in waneepia, süpülapünaa jemelin nia je süpülapünaa ka'ikat süpüshua. Je süpüla sütüjaain naa'u wayuu sünain aneekuushin nütüma Maleiwa, anashi müleka nnojoire nüsüin wane asüüshi eekai jashu'uin. Nükaaliijeerü chi püchonkai wainma tü wayuu Israelkalüirua süpüla sünoujainjatüin nünain chi Maleiwakai. O'uneechi nia nüpüleerua Maleiwa sünain katsüin naa'in nütüma chi Naa'inkai, maa aka naa'in Elías chi nünüikimaajachikai Maleiwa paala sümaiwa. Je sütüma nünüiki chi püchonkai, aijiraweerü wayuu wainma sümaa süchooin süchikua. Je na wayuukana ayouktapü'ükana nünüiki Maleiwa, nayaawateerü aa'u sünain kekiin na nüchooinkana Maleiwa. Je o'tteena naya sünain naapüin nanüiki. Shiimüinya sünain yapajeerüin saa'in wayuu wainma nüpüla Maleiwa sütüma nünüiki chi püchonkai. Je kamaneejeena naya nümüin, nüntapa nanainmüin. Nüsakirakalaka Zacarías chi aapieekai: —Laülaaichi ma'i taya. Je ta'wayuuse laülaairü. Kaseerü tatüjaaka atüma saa'u sünain shiimüin tü püküjaitpakat tamüin süchiki sünain kachonweerüin tü ta'wayuusekat? Nüsouktakalaka chi aapieekai: —Taya Gabrielkai anülia, nüma'anajeechikai Maleiwa. Aluwataaushi taya nütüma pünainmüin süpüla taküjainjatüin pümüin süchiki tü kasa anasü alateetkat jümüin. Je süka nnojolüin pünoujain joo tanüiki, manüleechi pia. Je wane'ere'eya paashajaain shikettaajapa süka'iya tü taküjakat achiki pümüin. Nümakalaka nümüin Zacarías. Wanaa sümaa naashajaain, asukaasü tü wayuukolüirua yala anooipa'a süpüla süka kama'ain ma'i nia yala sulu'u tü a'waajüleekat. Je nujuittapa, isasü nüchiki naashajaain namaa na wayuukana süka manülin nia. Otta saa'u naashajaain namüin süka najapü, nayaawata aa'ut sünain shii'iyataain nümüin wane kasa yala sulu'u tü a'waajüleekat. Shiasa kettaapa sükalia ni'yataain Zacarías sünain sacerdotein nia, o'unüshi nipialu'umüin. Shiasa süchikijee tia, ipootsü joo Elisabet tü nu'wayuusekat. Süsürülaakalaka maa aka ja'rai kashi, a'waajüsü Maleiwa sünain: —Nümüliajüin taya chi Maleiwakai saa'u anamiain ma'i nia tamüin. Nnojoleerü joo taya shime'erainpalain wayuu saa'u maralüin taya —sünain sümüin nümüin. Shiasa maa aka aipirua kashi sünain ipo'olüin Elisabet, aluwataanüshi chi aapieekai Gabriel nütüma Maleiwakai sünainmüin wane majayülü kepiasü sulu'u wane pueulo kanüliasü Nazaret, sulu'u tü mmakat Galilea. Otta sünülia tü majayütkat María, nnojoliyülia shia nünainpünaain wayuu toolo. Achuntuushiirü shia nütüma wane wayuu José anüliai süpüla nu'wayuuse. Otta José, nuu'uliwo'u David chi sülaülakai mma paala sümaiwa. Nüntakalaka joo chi aapieekai sünainmüin María sünain nümüin sümüin: —Jamaya pia? Eeshi chi Maleiwakai pümaa süka kojutüin ma'i pia nütüma. ¿Jamalu'utsheje nünüiki tamüin makalaka joolu'u nüsaküin taya? Majataasü saa'in María süka sainkuuin saa'in sütüma tü nümakat chi aapieekai sümüin. Ayatshi chi aapieekai aashajaain sümüin: —María, nnojo mmolüin pia neema Maleiwa süka nüneeküin pia süpüla wane kasa anasü. Ipooleerü joo pia. Jemeyuleerü pia nümaa wane jo'uu toolo je pi'itaajeerü nünülia chi jo'uukai Jesúsüin. Kojutshaateechi chi jo'uukai nütüma chi Maleiwakai miyo'ushikai ma'i sümaa “Pia tachonkai”, nümeechin nümüin. Aneekuushi chi jo'uukai nütüma Maleiwa süpüla nuluwataainjatüin tü wayuu judíokolüirua, tü nuu'uliwo'ukolüirua Jacob, maa aka nuluwataapü'üin paala sümaiwa chi putuushikai David. Müichia nnojolüin oo'ulaain suulia aluwatawaa —nümakalaka chi aapieekai sümüin María. Otta sünüiki María nümüin: —¿Jamakuaippatkai taya kachoinjatüin sünain nnojolüin nünainpünaain taya wayuu toolo? —sümakalaka. Asouktüshi joo chi aapieekai: —Chi Maleiwa Miyo'ushikai ma'i, nuluwataain chi Naa'inkai pünainmüin. Ni'itaweetkalaka pümüin kachonwaa süpüla “Pia tachon maainjalasaikai” süpüla nümünüinjachin chi jo'uukai nütüma Maleiwa. Soto paa'in sünain nnojolüin kasain isain nüchiki Maleiwa. Je wane kasaya, tü püitkat Elisabet, tü maratkat paala, aippiruairü kashi sünain ipoolüin shia. Mayaasüje laülaain, kachonsü. Shiimüin sünain nnojolüin kasain isain nüchiki Maleiwa —nümakalaka chi aapieekai sümüin María. Sümakalaka joo María nüpajee: —Anüitpaja'a joo taya nümüin Maleiwa. Anashi müleka naa'inrüle taka tü püküjakat achiki tamüin. Shiasa süchikijee tia, o'unüshi chi aapieekai süma'anajee. Je süchikijee maa aka palitchon ka'i, o'unüsü María sünain suwa'ülaain chamüin eemüin Elisabet, eere kepiain shia nümaa Zacarías chi su'wayuusekai, sulu'u wane pueulo pasanain sünain uuchi sulu'u tü mmakat Judea. Je süntaiwa'aya María nepialu'umüin, süsaküin Elisabet. Je saapaiwa'aya Elisabet sünüiki María, akutulaashi chi süchonkai yaa süle'eru'u. Je Elisabet, wanaa sümaa tia, antüshi chi Naa'inkai Maleiwa saa'u süpüla sümüin sümüin María sünain emetuluin sünüiki: —Anata'aleesüja'a ma'i pia nütüma Maleiwa suulia jieyuu maleekalia. Je anata'aleesüja'a ma'i chi jo'uu jemeyuleetkai amaa pia. Ataka anasüja'a müin te'iyouin pia, pia niikat chi Tasenyotsekai. Taapaiwa'aya pünüiki sünain püsaküin taya, akutulaashi chi tachonkai tale'eru'u süka talatüin naa'in. Anata'aleesüja'a ma'i pia süka pünoujain sünain shikettaajünüinjatüin süpüshua tü nüküjakat achiki Maleiwa pümüin —sümakalaka Elisabet sümüin María. Ee'irajüsü joo María sünain su'waajüin chi Maleiwakai: —Kojutshi ma'i chi Tamaleiwasekai tatüma süka süpüshua taa'in. Talatshaatasü ma'i taa'in nümaa süka niain o'tte'erüinjachin taya je süka nükaaliijatüin taya nüchepchiakat sa'akajee tamüliala. “Anata'aleesüja'a ma'i shia nütüma Maleiwa”, meerü tamüin wayuu joolu'u je watta ka'i, süka naa'inrüin kasa anashaatasü ma'i tamüin. Ta'waajüin chi Maleiwakai süka pülashin nia je süka maainjalain. Nümüliajüin paala chi eekai kojutüin nia nütüma je ayateechi nia amüliajüin na eekana kojutüin nia natüma. Je süka pülashin ma'i nia, naa'inrüin tü kasa ponokot saa'in wayuu. Na eekana pülain naa'in nuulia maa aka na sülaülashiikana mma, mapülainsalii nütüma. Otta tü wayuu mapülainsatkalüirua, kojutshii naya nütüma. Chi eekai alin jamü nümüin, emirashi kasa anasü nütüma. Otta chi washitshikai, ajutünüshi nüma'anajee nütüma sünain majapulujanain. Je waya nüchepchiakana Maleiwa, na nuu'uliwo'ukana Israel, aa'inmajünüshii waya nütüma süka pansaain nünüiki namüin na watuushikana sünain nümüin namüin: “Tamüliajeena waneepia Abraham oo'ulaka na nuu'uliwo'ukana”. Je süchikijee maa aka apünüin kashi sünain chain María süma'ana Elisabet, ale'ejüsü shipialu'umüin süchikua. Shiasa kettaapa joo tü sükaliakat Elisabet jemeinjatkat o'u shia, jemeitaalakalaka shia nümaa wane jo'uu toolo. Je na süpüshikana oo'ulaka na wayuu kepiakana pejepünaa sünain, naapaiwa'aya süchiki, wanaawajiraasü naa'in sümaa Elisabet sünain talatüin ma'i naa'in. Nayaawata aa'uchi chi Maleiwakai sünain nümüliajüin Elisabet, tü maratkat paala, sünain naapüin kachonwaa sümüin. Je nakuaippa na judíokana nümüin wane jo'uu toolo, o'yotoona atachi, süka shiain niyaawase wane nüpüshikai Maleiwa. Je süntapa mekiisat ka'i nükalia chi süchonkai Elisabet, antüshii na süpüshikana oo'ulaka na kepiakana pejepünaa sünain süpüla e'rajaa sükua tü o'yotoonookat ata. Anasü Zacaríasüin nünülia wanaawaiwa nünülia nümaa chi nüshikai, müsü naashajirala na wayuukana. Otta sünüiki tü niikat: —Nnojo, e'itaaneerü Juan nünülia —sümakalaka. Nasouktakalaka joo na wayuukana: —Nnojoishi wayuu eekai Juan nünülia sa'aka tü jüpüshikalüirua. Aashajaashii joo na wayuukana süka najapü nümüin nüshi chi jo'uukai sünain nasakirüin nia sünain tü nünüliainjatkat chi nüchonkai. Nüsaajitkalaka joo Zacarías wane taapüla süpüla nüshajüinjatüin sünain. Otta tü wayuukolüirua, ainkuusü ma'i saa'in sütüma tü nüshajakat. “E'itaanüitpa Juanjatüin nünülia”, müsü tü nüshajakat. Je wanaa sümaa yaain nüshajüin, kanü'iraa müshi. Nu'waajakalaka joo chi Maleiwakai. Ponosü ma'i saa'in tü wayuu e'rajüsükalüirua nukua chi jo'uukai tü ne'rakat. Otta tü wayuu kepiasükalüirua sa'akapünaa tü uuchikat yala sulu'upünaa tü mmakat Judea, yootüsü ma'i naya süchiki süpüshua tü alatakat. —Waneweechijee wayuu, anashi chi jo'uukai miyo'upa nia —müshii naya, süka nayaawatüin naa'u sünain naa'inmajünüin nütüma Maleiwa. Otta Zacarías, chi nüshikai chi jo'uukai, antüshi chi Naa'inkai Maleiwa naa'u süpüla nuuntüinjatüin nüküjain süchiki tü naa'inrüinjatkat chi jo'uukai. Müshi nia namüin na wayuukana: —Waya nuu'uliwo'ukana Israel, anashi wa'waajüle chi Wamaleiwasekai. Sotüshi waya naa'in süpüla taashinjanain waya suulia waainjala nütüma chi O'tte'erüikai pülashikai ma'i, chi nuu'uliwo'ukai David, nüchepchiakai Maleiwa. Nia chi aküjünapü'ükai achiki natüma na nünüikimaajanakana Maleiwa paala sümaiwa, na akatannakana suulia kaainjalaa. Nikeraajüin chi Maleiwakai tü nümakat namüin na watuushikana sünain nümüliajüinjanain naya, tü pütchi e'itaanakat nütüma. Je joolu'u, watüjaa aa'ulu sünain nu'tte'ereenain waya noulia na wa'ünüükana je noulia na eekana kanain waya naa'in. Pansaasü nünüiki chi Maleiwakai paala nümüin chi watuushikai Abraham sünain nümüin nümüin: “Piakai namaa na püchooinkana, anajiraajeena jia tamaa je akatalaajeena jia suulia jaainjala. Takaaliijeena jia süpüla ji'yataainjanain tamüin waneepia sümaa nnojolüin mmolüin jaa'in neema na jü'ünüükana, süka tajuittireenain jia nama'anajee”, müshi chi Maleiwakai nümüin. Aashajaashi joo Zacarías nümüin chi jo'uukai: “Tachee, pieechi nünüikimaajachikai chi Maleiwa Miyo'ushikai ma'i süka pu'unajachin nüpüleerua chi Senyotkai süpüla pikeraajüin tü nüpünakat nüpüleerua. Paapireena na nüpüshikana Maleiwa sünain nümüliajüinapain naya. Je joolu'u, nülatireein naainjala noulia süpüla nu'tte'erüinjanain naya. Shiimüin sünain nüjütüinjachin chi O'tte'erüikai wanainmüin chajee iipünaajee süpüla nükaaliijainjanain waya mmotkana sheema ouktaa saaliijee waainjala je süpüla naapüinjatüin wane anaa wamüin”. Otta müshia chi jo'uukai, ataralashi je nia sünain yalayalain ma'i. Kepiashi nümüiwa cha'aya isashiipa'a kojuya juya süpülapünaa niweetüin sümüin tü wayuu israelkalüirua. Lucas capítulo 2. Je tü wayuukolüirua sainküin mmakat süpüshua, aluwataanüshii naya nütüma chi sülaülashikai mma Augusto Césarkai anülia kepiakai Roma. Je chi sülaülashikai tü mmakat Siria eere kepiain María, nia Cirenio. Je so'u tü juya ipootkot María, aapinnüsü wayuu süpüshua süpüla ayaawajünaa. Nnojotsü ayaawajünaajünüin tü wayuukolüirua paalainka, maa aka shiyaawajünüin joolu'u. Ajütünüsü tü wayuukolüirua süpüshua sulu'umüin suumain süpüla yaawaa cha'aya. Otta müshia José, o'unüshi nuumainpa'amüin süpüla ayaawajünaa. O'unüshi sulu'ujee tü pueulokat Nazaret, eejachire kepiain sulu'u tü mmakat Galilea, chamüin sulu'umüin tü mmakat Judea eemüin wane pueulo kanüliasü Belén, tü nuumainkat David sümaiwa chi nutuushikai. Shia nuumainkat José maa'ulu yaa süka niain nülüin David. Otta María, tü nüchuntülakat paala, o'unüsü nümaa sümaa jakütüin ma'i shia. Otta nantapa chamüin Belénmüin, wotüsü tü atunküleekat noulia. Kettaakalaka sükalia María süpüla jemeyulüinjatüin shia. Jemeyuttaalakalaka María nümaa chi shi'irumakai sulu'u shipia mürüt. Süko'oyolakalaka chi jo'uukai süka wane kuluulu, je sütunkirakalaka nia sulu'u wane shiitain mürüt. Je so'u aikat tia, eeshii wane wayuuirua arüleejülii sünain aa'inmajaa na'anneetse sü'ütpa'a wane anouishii cha'aya sü'ütpa'a Belén. Nii'iyalaakalaka wane aapiee chajee iipünaajee namüin sünain waratulüin tü mmakat nütüma süka nüma'anajeejachin nia Maleiwa. Mmotshaatashii ma'i na arüleejüliikana sütüma tia. —Nnojo mmolüin jia teema —nümakalaka chi aapieekai namüin—. Taküjüinjatü joolu'u jümüin süchiki wane kasa anasü talatüinjatkat amaa saa'in wayuu süpüshua. So'u ka'ikat tüü, jemelichipa jümüin wane jo'uu toolo yaa sulu'u Belén, tü nuumainkat David. Nia chi Senyotkai, Cristokai anülia, chi nüneekajalakai Maleiwa süpüla nu'tte'erüinjatüin wayuu. Jünteechi anain chi jo'uukai ko'oyooin süka kuluulu sünain ju'letachaain sulu'u wane shiitain mürüt. Je sükajee tia, jütüjaweerü aa'u sünain shiimüin tü tamakat jümüin. Je nümaa chi aapieekai, eweenuwaasü yaawalaa wane aapieeirua watta saalin iipünaajee sünain na'waajüin Maleiwa nee'irainru'u sünain maa: —Wa'waajüin chi Maleiwakai chaa iipünaa saa'u nii'iyatüin na'anasia sümüin wayuu yaa mmolu'u shii'iree anajiraainjanain naya nümaa. Shiasa no'unapa na aapieekana nachikua iipünaamüin eemüin Maleiwa, aashajiraashii na arüleejüliikana nachikiru'u: —Joo'uya wo'unayoo Belénmüin we'rajaiwa tü kasa alatakat, tü nüküjakat achiki wamüin chi Maleiwakai —müshii naya. No'unakalaka joo na arüleejüliikana sünain nawa'ülaain pueulopa'amüin eere nantüin sünain María je José oo'ulaka chi jo'uukai ju'letachooin sulu'u tü shiitainkat mürüt. Je na arüleejüliikana, süchikijee ne'rüin chi jo'uukai, naküja achikit sümüin wayuu süpüshua sünain kaapiain paala naya nüchiki chi jo'uukai nütüma Maleiwa. Je na aapakana nanüiki, ponüsü ma'i naa'in tü naküjalakat. Otta María, jülüjasü saa'in waneepia tü shi'rakat paala oo'ulaka tü saapakat achiki joolu'u sümaa talatüin ma'i saa'in sütüma. No'unakalaka joo na arüleejüliikana nepialu'umüin sünain na'waajüin Maleiwa saa'u süpüshua tü ne'rakat je süpüshua tü naapakat achiki sünain wanaawain ma'i shia sümaa tü aküjünakat achiki paala namüin. Shiasa so'u tü mekiisatkat ka'i nükalia chi süchonkai María, keraasü joo nükalia süpüla shi'yotoonüin nüta süka shiain nayaawasein wane nüpüshi Maleiwa. Je so'u ka'ikat tia, e'itaanüsü nünülia Jesúsüin süka shiain e'itaanatüjülüin nia tia anülieekat sünain nütüma chi aapieekai paala süpülapünaa ipoolin María. Je saashin tü nüshajakat Moisés, wane wayuu judío süchikijee jemeyulaa, nnojotsü anain shikerolüin sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa so'u maa aka wane kashi süka nnojolüin wulein shia nu'upala Maleiwa. Otta müshi'iya José sümaa María, keraapa nakalia sünain wuleinjanain naya, nalü'üjakalaka chi nachonkai Jerusalénmüin süpüla ne'itaainjachin nia najapulu'u Maleiwa chaa sulu'u tü a'waajüleekat süka shiain sotüin naa'in tü nuluwataakat anain Maleiwa sümaiwa paala: Chi jo'uu e'irumaakai, e'itaanajachi tajapulu'u. Eesü nama'ana wuchii o'utünajatkat aa'in nümüin Maleiwa, maa aka sümakat tü nüshajakat Moisés: Piama wawaachi, piama toomasü shiale eekai motsoyonnuuchein. Je nantapa eemüin tü a'waajüleekat, eekalaka napüla wane wayuu kanüliashi Simeón, kepiashi Jerusalén. Nia wayuuka, anashi no'ulu'u Maleiwa süka jüüjüüin waneepia nümüin. Na'atapajüin Simeón tü ka'i akaaliijünüinjatkat o'u tü wayuu israelkalüirua nütüma Maleiwa. Eeshi chi Naa'inkai Maleiwa nümaa. Je nii'iyatatüjülia nümüin Simeón sünain nnojoliinjachin ouktüin nia süpülapünaa ni'rüin Cristo chi nüneekajalakai Maleiwa. Eejachi Simeón napüla süka neenakünüin chamüin nütüma chi Naa'inkai Maleiwa. Shiasa nüntapa José oo'ulaka María je Jesús chi nachonkai süpüla ne'itaainjachin nia najapulu'u Maleiwa, maa aka tü nümakat Moisés. Naapaakalaka Simeón chi jo'uukai sümaa nu'waajüin Maleiwa sünain maa: —Maleiwakalee, Aluwataakai waa'u, keraataainja'a joo taya chi püchepchiakai süpüla ouktaa sünain anain taa'in, süka paa'inrüitpain tü püküjakat tamüin paala. Te'rüichipa joo chi aneekünakai pütüma su'upala wayuu süpüshua süpüla nu'tte'erüinjachin wayuu. Nütüma chi jo'uukai, na gentilekana, na nnojoliikana püpüshin, nountüin ne'raajüin pia. Je na püpüshikana israelkana, na'waajeechi pia naa'u chi jo'uukai süka pansaain pünüiki namüin —nümakalaka Simeón. Otta nüshi chi jo'uukai sümaa tü niikat, ponüsü ma'i naa'in tü aküjünakat nüchiki chi nachonkai. Nümakalaka joo Simeón namüin: —Anata'aleeshiija'a ma'i jia. Otta sümüin tü niikat: —María, aneekuushi chi jo'uukai nütüma Maleiwa süpüla sütüjaainjatüin saa'u tü wayuu israelkalüirua sünain su'ttaainjatüin nünainjee müleka sünoujale nünain. Akaajasa eekai nayouktüin, amülouijeena naya. Ja'yeetkalaka sünain niyouktünüin chi Maleiwakai süka niyouktünüin chi jo'uukai. Je mojeerü ma'i paa'in pi'rapa tü e'ralaakat wayumüin nümüin chi püchonkai. Je cha'aya sulu'u tü a'waajüleekat, eesü wane wayuu laülaa oukta a'wayuuset nünüikimaajatü Maleiwa, kanüliasü Ana, nüchon Fanuel, nuu'uliwo'u Aser. Akaratshi ne'e juya eejatüin shia nümaa chi su'wayuusekai süpülapünaa ouktüin nia. 84 juya sünain sümüiwaain. Nnojotsü ojuittüin shia sulu'ujee tü a'waajüleekat. Ayatsü so'uka'i sa'wai sünain su'waajüin Maleiwa, sünain saashajaain nümaa je sünain saamajaain. Wanaa sümaa najapulu'uin chi jo'uukai Simeón, sürütkaakalaka joo Ana nanainmüin sünain saapüin analu'ut nümüin Maleiwa. Shiasa süchikijee tia, aküjasü waneepia nüchiki chi jo'uukai namüin na wayuu a'atapakana süpüla taashinjanain na wayuukana Israelkana suulia müliaa. Otta müshia José sümaa María, süchikijee naa'inrapa süpüshua tü aluwataanakat anain nütüma Moisés, ale'ejüshii naya nümaa chi nachonkai noumainpa'amüin sulu'umüin tü pueulokat Nazaret cha'aya Galilea. Otta müshia chi jo'uukai, jintüishi joo nia. Yalayatshi sümaa kekiin ma'i nia, je nii'iyatüin Maleiwa waneepia na'anasia nümüin. Je nakuaippa chi nashikai Jesús sümaa tü niikat, o'unapü'üshii naya wattüwa süpüla juyakat chamüin Jerusalénmüin sünain tü mi'iraakat kanüliasü Pascua münüin. Je so'u tü 12kat juya nuuyase chi nachonkai, o'unüshi nia namaa sünainmüin tü mi'iraakat maa aka no'unapü'üin paala. Shiasa keraapa tü mi'iraakat, o'unüshii naya nachikua nepialu'umüin. Otta müshia chi nachonkai, nnojoishi o'unüin namaa. Saa'u wainmain wayuu sünain o'unaa namaa, nnojoliishii nayaawatüin saa'u sünain makatüin nia noulia. Nnojoishi nia nasukajüin so'u tü waneekat ka'i waraittüin naya, süka yaain nia naashin sa'aka tü wayuukolüirua. Otta natüjaapa naa'u sünain nnojolin nia namaa, nachajaakalaka nüchiki sa'akapünaa tü napüshikalüirua je sa'akapünaa tü ne'raajüinkalüirua. Je süka nnojolin nantüin nünain, nale'ejakalaka nachikua yaawala'aya Jerusalénmüin sünain nachajaain nüchiki cha'aya. Je so'u tü apünüinkat ka'i, nantakalaka nünain sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa. Eekalaka nia joyotüin napüla na'aka na ekirajüliikana sünain aapajaa nanüiki je sünain asakiijaa naya. Otta tü wayuu aapajüsükalüirua, ponusü ma'i saa'in tü nümakat chi jintüikai namüin na laülaayuukana süka nütüjain ma'i asouktaa ne'ipajee. Otta tü niikat nümaa chi nüshikai, ponusü ma'i naa'in chi nachonkai ne'rapa tü naa'inrakat. Je mapa, sümakalaka tü niikat nümüin: —Tachonchee, ¿jamüshi nnojoliika paapirüin waya sünain makatüinjachin pia? Achajaashii waya püchiki sünain shapaain ma'i waya paa'u. Nüsouktakalaka joo chi jintüikai namüin: —¿Jamüshiika jia jüchajaaka tachiki? Yaawee'iria paala taya sulu'u nipia chi Tashikai. Otta tü niikat oo'ulaka chi nüshikai, nnojotsü nayaawatüin aa'u tü nümakat chi nachonkai namüin. Je shiasa süchikijee tia, o'unüshi Jesús namaa nepialu'umüin chaa palaamüin Nazaretmüin sünain jüüjüüin waneepia namüin cha'aya. Je tü niikat süchikijee, jülüjasü saa'in waneepia tü shi'rakat je tü saapakat joolu'u nüchiki chi süchonkai. Je mapa, ataralaashi joo Jesús sümaa kekiin ma'i je sümaa yalayalain. Kojutshi nia sütüma wayuu süpüshua je talatüsü ma'i naa'in Maleiwa nümaa. Lucas capítulo 3. Je so'u tü 15kat juya nuuyase chi Tiberio Césarkai anülia sünain aluwatawaa sulu'u tü mmakat süpüshua, eeshii na pienchishii sülaülashiikana noumain na wayuu judíokana. Eeshi Poncio Pilato chi Romaje'ewaikai sülaülashikai tü mmakat Judea. Eeshi Herodes chi sülaülashikai Galilea. Eeshi Felipe, nimülia Herodes, sülaülashi Iturea je Traconite. Otta eeshi Lisanias, sülaülashi Abilinia. Je so'u juyakat tia, eeshii piamashii laülaashiikana napüleerua na sacerdote judíokana, kanüliashi Anás je nünülia wane Caifás. Je so'u juyakat tia, naashajaakalaka chi Maleiwakai nümüin Juan chi nüchonkai Zacarías wanaa sümaa chajachin nia kepiain cha'aya isashiipa'a. Nu'unakalaka Juan sütüma tü nümakat Maleiwa nümüin sa'akamüin wayuu sainküin mmakat eepünaale tü süchikat Jordán, nu'ttakalaka sünain nime'ejüin naa'in na wayuukana shii'iree nayaawajaain suulia naainjala sümaa nakatalaain suulia süpüla sülatinnüinjatüin noulia. Je nuluwataain na oonookana sümaa nünüiki sünain nuwoutisaajünüin. Tü naa'inrakat Juan, shia tü ashajünakat achiki paala sümaiwa nütüma Isaías chi nünüikimaajachikai Maleiwa sünain maa: O'wottaweechi wane wayuu cha'aya isashiipa'a sünain maa: Yapa jütüma nüpüna chi Senyotkai. Juu'ulaa suulia jaainjala süpüla nüntajachin ja'akamüin. Wanaaweesü tü wopukot jütüma, aakatüneesü tü namünakalüirua, ase'ejüneesü eekai japatshii, olo'inneesü eekai shokotüin. Yapa jütüma nüpüna chi Senyotkai süpüla sütüjaainjatüin wayuu süpüshua naa'u sünain niain chi O'tte'erüikai. Nümakalaka Juan namüin na wayuu outkajaakana nünainmüin shii'iree nuwoutisaajaa: —Jiakana wüi ouktasiro'ut, e'rülii wayumüin jia. Nnojoleerü kasalajanain jaainjala jümüin jaajüin sükajee ne'e juwoutisaajünüin. Nnojoleena jia e'rüin müliaa jaajüin süsala. Müleka shiimüinre jia sünain jükatalaain suulia jaainjala, atüjaaneerü aa'u tia sünainjee tü kasa anasü jaa'inrakat. Je nnojotsü che'ojaain ju'waataain sulu'u nuu'uliwo'uin jia Abraham. Müleka nnojoliire jaa'inrüin tü nuluwataakat anain jia Maleiwa, süsaleena jia nütüma. Müleka nücheküle Maleiwa, eesü süpüla jaa sümeerüin tü ipakalüirua nütüma süpüla shiainjatüin nuu'uliwo'uin Abraham. Müleka nnojorule jaa'inrüin tü anasükat nu'upala Maleiwa, aleejüneena jia nütüma. Maa aka süshottünüin sümaa sujutünüin so'u siki wane wunu'u eekai nnojoluin anain süchon. Nasakirakalaka joo na wayuukana sütümajee tü nümakat namüin: —¿Kasa anaka süpüla waa'inrüin süpüla wee'iyatüin pümüin sünain wakatalaain suulia waainjala? Asouktüshi Juan namüin: —Chi wayuu eekai piamain nüshe'in, anashi müleka nüsülajale waneesia nümüin wayuu eekai mashe'in. Je chi eekai keküin, anashi müleka nüsülajale süpüshi tü niküinkat nümüin eekai meküin. Je na'aka na wayuu antakana nünainmüin Juan shii'iree nuwoutisaajaa, eeshii wane okotchijülii neerü nümüin chi sülaülashikai mma: —Ekirajüikalee, saa'u pümüichipain wamüin, ¿kasa anaka süpüla waa'inrüin süpüla wee'iyatüin pümüin sünain wakatalaaitpain suulia waainjala? —namakalaka nümüin. Nnojo sülatüin jütüma süpüleerua wayuu tü suwalaajüinjatkat nümüin chi sülaülashikai mma —nümakalaka namüin. Nasakirakalaka joo wane surulaalüirua: —Jama wayakana, ¿kasa anaka süpüla waa'inrüin süpüla wee'iyatüin pümüin sünain wakatalaaitpain suulia waainjala? Asouktüshi nia namüin: —Nnojo ji'ike'erüin wayuu süka ja'alain saa'u sükorolo. Nnojo jüta'ülüin wayuu müleka nnojorule mojulaain. Je talata ne'e jia sümaa tü ji'yataainjutkat. Je na wayuukana napüshua sütüma tü nüküjakat Juan namüin: —Niataa Cristo chi wa'atapakai süka süpüshua waa'in —müsü naa'in. Nüküjakalaka joo Juan namüin na wayuukana napüshua: —Tayakai, wayuu ne'e, nnojoishi wanaapünaain nümaa Cristo. Süka pülashin ma'i nia toulia, tawoutisaajüin ne'e jia süka wüin. Otta müshia Cristo, anteechi jünainmüin süpüla naapüinjachin jümüin chi Naa'inkai Maleiwa süpüla eeinjachin nia waneepia jümaa. Akaajasa chi eekai ayatüin sünain naainjala, süsaleechi nia nütüma. O'tte'enneechi chi eekai nünoujain nünain Cristo. Maa aka sükatannüin süchon wane a'ttiee suulia tü suwasalakat süpüla sünaajünüin. Otta chi eekai niyouktüin Cristo, amülouleechi waneepia maa aka tü suwasalakat sünain sa'ajünüin. Ayatshi Juan aküjain nüchiki chi O'tte'erüikai namüin sümaa nime'ejüin naa'in süka pütchi wainma. Je süchikijee tia, naashichijaakalaka Herodes chi sülaülashikai mma nümüin Juan sünainjee nüchiaain nia saalin naapaain tü nu'wayuusekat chi nimüliakai süpüla nu'wayuusee, tü Herodíaskat anülia. Otta saaliijee wainma kasa mojusü naa'inrakat, nüpüreesajitkalaka Juan. Je chaa eejatüle suwoutisaajünüin tü wayuukolüirua nütüma Juan, owoutisaajünüshi Jesús nütümaya. Je wanaa sümaa naashajaain Jesús nümaa Maleiwa, ajutalaasü chaa iipünaa eere Maleiwa. Nüshakatakalaka joo chi Naa'inkai Maleiwa nünainmüin Jesús sünain müin aka saa'in wane mo'uwa. Saapünakalaka joo wane pütchi chaa iipünaa sünain maa: Anii chi Tachonkai aishikai tapüla, talatüshi ma'i taya nümaa. Je kettaapa maa aka 30 juya nuuyase Jesús, o'ttüshi nia sünain ekirajaa wayuu. Otta Jesús, saashin wayuu süpüshua, nüchon José. Anuu nanülia na koo'uliwo'ukana José, nüchon Elí. Elí nüchon Matat. Matat nüchon Leví. Leví nüchon Melqui. Melqui nüchon Jana. Jana nüchon José. José nüchon Matatías. Matatías nüchon Amós. Amós nüchon Nahum. Nahum nüchon Esli. Esli nüchon Nagai. Nagai nüchon Maat. Maat nüchon Matatías. Matatías nüchon Semei. Semei nüchon José. José nüchon Judá. Judá nüchon Joana. Joana nüchon Resa. Resa nüchon Zorobabel. Zorobabel nüchon Salatiel. Salatiel nüchon Neri. Neri nüchon Melqui. Melqui nüchon Adi. Adi nüchon Cosam. Cosam nüchon Elmodam. Elmodam nüchon Er. Er nüchon Josué. Josué nüchon Eliezer. Eliezer nüchon Jorim. Jorim nüchon Matat. Matat nüchon Leví. Leví nüchon Simeón. Simeón nüchon Judá. Judá nüchon José. José nüchon Jonán. Jonán nüchon Eliaquim. Eliaquim nüchon Melea. Melea nüchon Mainán. Mainán nüchon Matata. Matata nüchon Natán. Natán nüchon David. David nüchon Isaí. Isaí nüchon Obed. Obed nüchon Booz. Booz nüchon Salmón. Salmón nüchon Naasón. Naasón nüchon Aminadab. Aminadab nüchon Aram. Aram nüchon Esrom. Esrom nüchon Fares. Fares nüchon Judá. Judá nüchon Jacob. Jacob nüchon Isaac. Isaac nüchon Abraham. Abraham nüchon Taré. Taré nüchon Nacor. Nacor nüchon Serug. Serug nüchon Ragau. Ragau nüchon Peleg. Peleg nüchon Heber. Heber nüchon Sala. Sala nüchon Cainán. Cainán nüchon Arfaxad. Arfaxad nüchon Sem. Sem nüchon Noé. Noé nüchon Lamec. Lamec nüchon Matusalén. Matusalén nüchon Enoc. Enoc nüchon Jared. Jared nüchon Mahalaleel. Mahalaleel nüchon Cainán. Cainán nüchon Enós. Enós nüchon Set. Set nüchon Adán. Otta Adán nükumala Maleiwa. Lucas capítulo 4. Ale'ejüshi Jesús chajee eejee tü süchikat Jordán sünain eein chi Naa'inkai Maleiwa nümaa. O'unüshi nia nütüma isashiipa'amüin süpüla chainjachin nia cha'aya maa aka 40 ka'i sünain meküin. Je keraapa tü ka'ikat nütüma cha'aya sünain ouktüin nia jamü, antüshi Satanás chi sülaülakai yolujaa nünainmüin süpüla nuu'ulaküin naa'in. —Müleka Nüchonle pia Maleiwa, puluwataa türa ipakat shi'iranajaaiwa pan —nümakalaka chi yolujaakai nümüin Jesús. Asouktüshi Jesús ni'ipajee: —Nnojo. Ashajünüsü paala wane pütchi sulu'u tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa, müsü mayaa: “Nnojotsü shiain sümüiwa tü pankat katüin atüma so'u wayuu. Kateerü o'u shia'aya sütüma süpüshua tü nümakat chi Maleiwakai”. Nu'uninnakalaka joo Jesús nütüma chi yolujaakai chamüin iipünaamüin soo'opünaa wane uuchi sünain nii'iyatüin nümüin tü suumainkalüirua wayuu süpüshua'ale'e watuwo'ushi sünain nümüin nümüin: —Tü mmakat süpüshua, aapünüsü tamüin süpüla tasülajüinjatüin shia nümüin chi wayuu eekai tacheküin süpüleerua. Je joolu'u, müleka püsapainyo'ukale pia yaa tamülatu'u sünain pu'waajüin taya, taapeerü pümüin süpüla puluwataainjatüin tü wayuukolüirua sulu'ukai je süpüla kojutüinjachin pia sütüma. Asouktüshi Jesús ni'ipajee: —Nnojo, ashajünüsü paala: “Nia ju'waajüinjachika chi Jümaleiwasekai nümüiwa, nia ji'yataainjachika amüin nümüiwa”. Nu'uninnakalaka joo Jesús nütüma chi yolujaakai chamüin Jerusalénmüin eemüin tü a'waajüleekat Maleiwa sünain nüsha'wale'erüin nia iipünaa süralo'u tü miichikat sünain nümüin nümüin: —Müleka Nüchonle pia Maleiwa, pümütta mata yaajee mmolu'umüin. Aneechi pia saashin tü ashajuushikat makat mayaa: “Nuluwataajeena Maleiwa na aapieekana süpüla naa'inmajüin pia, najapulu'uinjachi pia suulia sheewa'alaain puu'ui sütüma ipa”, mataa sümakai tü ashajuushikat. Asouktüshi Jesús: —Nnojo, müsü tü ashajuushikat: “Nnojo juu'ulaküin naa'in chi Jümaleiwasekai”. Shiasa kettaapa chi yolujaakai sünain nuu'ulaküin naa'in Jesús, o'unüshi nia nüma'anajee süpüla nüle'ejüinjachin nüchikua so'uweena wane ka'i nüchekakat o'u. Ale'ejüshi joo Jesús Galileamüin sünain pülashin ma'i nia nütüma chi Naa'inkai Maleiwa. Je aküjünüsü nüchiki sütüma tü wayuukolüirua sainküin mma sünain nüle'ejüichipain nüchikua. O'ttüshi Jesús sünain ekirajaa wayuu sulu'upünaa tü ekirajüleekalüirua na judíokana, otta na aapakana nünüiki na'waajüin nia. Nüntakalaka joo Jesús sulu'umüin tü pueulokat Nazaret eejachire kepiain paala nia jima'aliiwa'aya. Je so'u tü ka'i eemerawaakat o'u na judíokana, ekerotshi nia sulu'umüin tü ekirajüleekat ma'akaapü'ü nütüma sainküin mma. Nüsha'walaakalaka süpüla naashaje'erüinjatüin tü karalouktakat nünüikimaajatkat Maleiwa. Saapünakalaka joo tü karalouktakat nümüin tü nüshajalakat Isaías chi nünüikimaajachikai Maleiwa paala sümaiwa. Nuwastakalaka joo shia saa'u tü pütchi makat mayaa: “Antüshi chi Naa'inkai Maleiwa taa'u süka taneekünüin nütüma süpüla taküjainjatüin süchiki anaa sümüin wayuu eekai müliain. Nuluwataain taya süpüla taküjainjatüin sümüin wayuu süpüshua süchiki tü juya o'tte'ennüinjanakat o'u naya nütüma Maleiwa. Nücheküin süpüleerua taapirüin na püreesashiikana sünain taashiinapain naya, na mo'usaliikana sünain ko'uinnapain naya, je na se'ejenashiikana naainjala sünain suu'ule'ennüitpain noulia”. Shiasa kettaapa tü naashaje'erakat Jesús, nüko'oyolaa nümüsia tü karalouktakat süchikua sünain naapüin nümüin chi aa'inmajüikai. Je wanaa sümaa nüikkalaain Jesús süpüla ekirajaa, eesü naa'in na wayuukana napüshua süpüla tü nüküjainjatkat namüin. Süka natüjaain saa'u sünain kamalain ma'i nünüiki Jesús sümüin wayuu sainküin mma, je keme'eriain shia namüin otta ne'raajüin nia sümaa niain kachooin José, nümakalaka joo Jesús namüin: —Je so'u ka'ikat tüü, ekeraajüsü ju'upala tü ashajuushikat taashaje'erüitpakat jümüin süka tayain saashajaain achiki. Aashajaashi joolu'u Jesús namüin nüchikua sünain nüchiajaain naya: —Meena jia tamüin sünain jiyouktüin tanüiki: Müleka ayuuire wane tottoolu, eiyajaashi nümüiwa süpüla nütüjaanajachin aa'u sünain tottoolüin nia. Akaweechia pia müleka paa'inrüle wo'upala yaa'aya puumainpa'a tü kasa anasü paa'inrakat cha'aya Capernaum. Wanoujeerü tü mmakat wamüin. Meena jia tamüin. Shiimüin ma'i tü tamakat jümüin: Müinka nüntüle wane nünüikimaajachi Maleiwa sa'akamüin nüpüshi, mojuteechi nia sütüma, maa aka tayakai, sünain mojutüichipain jütüma joolu'u. Nüso'irüin naa'in na wayuukana sünain nünüiki Maleiwa sünain noo'ulaain suulia nükaaliijain na wayuu judíokana saaliijee noo'ulaain suulia oonowaa sümaa nünüiki. Müshi nia namüin: —Soto jaa'in nüchiki Elías chi nünüikimaajachikai Maleiwa sümaiwa. Wanaa sümaa alin jamü sümüin wayuu süpüshua sütümajee nnojolüin sü'itüin juya apünüin juya shiatapünaamüin. Ajütünüshi Elías nütüma Maleiwa sulu'umüin tü mmakat Sidón eemüin wane wayuu oukta wayuuset cha'aya sulu'u tü pueulokat Sarepta süpüla nükaaliijüinjatüin shia. Nnojoishi aluwataanüin nia namüin na eekai ouktüin na'wayuuse sulu'u tü mmakat Israel. Je soto jaa'in nüchiki Eliseo, chi nünüikimaajachikai Maleiwa sümaiwa, wanaa sümaa ayuulin wainma na wayuukana sulu'u tü mmakat Israel sütüma aja'ttaa ata. Ajütünüshi Eliseo nütüma Maleiwa nünainmüin wane wayuu Siriaje'ewai kanüliashi Naamán. Nnojoishi aluwataanüin namüin na ayuuishiikana sulu'u Israel. Otta na wayuukana yaakana sulu'u tü ekirajüleekat, yüttajaasü ma'i naa'in sütüma tü nümakat Jesús namüin. Natamaajaakalaka sünain najütüin Jesús sulu'ujee tü pueulokot solumüin wane namüna süpüla najütüinjachin nüchiki mmolu'umüin. Otta müshia Jesús, nülatakalaka pasanainpünaa nanain na wayuukana sünain nu'unüin nama'anajee. O'unüshi joo Jesús Nazaretjee chamüin sulu'umüin tü pueulokat Capernaum cha'aya sulu'u tü mmakat Galilea. Je so'u tü ka'i eemerawaakat o'u na judíokana, o'ttüshi nia sünain ekirajaa tü wayuukolüirua cha'aya. Süka aluwataaushin nia nütüma Maleiwa süpüla ekirajaa, ponüsü ma'i naa'in na wayuukana tü nüküjakat namüin. Eetaakalaka wane wayuu sulu'u tü ekirajüleekat kale'eru'ushi yolujaa. Su'waatakalaka joo tü yolujaakalüirua nüle'erujutkat chi wayuukai sünain emetulüin sünüiki nümüin Jesús: —Alu'uleekaija'a taya pütüma, Jesús, pia chi Nazaretje'ewaikai. Tatüjaa aa'uchi pia sünain piain aneekuushin nütüma Maleiwa. ¿Jamüinjatü wakuaippa pütüma? ¿Püjütüjanataaka waya yaajee? Nüchiajaakalaka joolu'u Jesús tü yolujaakat: —Ko'uta pia, püjuitta yalajee nuulia chi wayuukai. Sujuittakalaka joo tü yolujaakat nuulia chi wayuukai sünain sujutüin nia mmolu'u pasanainmüin sünain tü wayuukolüirua sümaa nnojolin neewaain nia sütüma. Otta na wayuukana napüshua, ponüsü ma'i naa'in tü ne'rakat sünain naashajiraain. Kasashikai wayuu chi Jesúskai, laülaashi nia suulia tü yolujaakalüirua je kojutsü nünüiki sütüma wanaa sümaa nujuittirüin shia süle'eru'ujee wayuu. Shiasa süchikijee tia, yootüsü nüchiki Jesús sainküin tü pueulokalüirua sü'ütpünaa Capernaum. O'unüshi joo Jesús sulu'ujee tü ekirajüleekat eemüin nipia Simón. Eejatkalaka tü nimeshikat Simón sünain ayuulin sütüma aapuwaa, mayeinsü ma'i. Je achuntünüsü nümüin Jesús nütüma na wayuukana niiyajüinjatüin shia namüin. Nürütkaakalaka joo sünainmüin tü ayuuisükat. Naawale'etkalaka tü ayuuliikat suulia süka nünüiki. Saamatüitpa joo tü sütakat. Je süka anaitpain shia, atamaamaatüsü sünain shikirüin na shi'iyoukana. Je motsapa ka'i, alü'üjünüsü wainma wayuu eekai ayuulin nünainmüin Jesús sümaa ayuulii eekai eein ne'e. Otta Jesús, ni'itaain najapü naa'u wane'ewaire nakua, anakalaka napüshua. Je ojuittinnüsü yolujaa süle'eru'ujee wayuu wainma nütüma sünain su'waatüin ma'i: —Pia chi Nüchonkai Maleiwa. Otta Jesús, nüchiajaain tü yolujaakalüirua suulia saashajaain nüchiki süka sütüjaain naa'u sünain niain Cristo chi nüneekajalakai Maleiwa. Je mapa ja'yuumüin, o'unüshi Jesús sulu'ujee tü pueulokat chaa eere yüütüülin. Otta tü wayuukolüirua, nachajaa achiküchi nia. Je shiasa nantapa nünain neme'ejüin naa'in shii'iree makateein nia namaa, asouktüshi Jesús: —Acheküshi taküjüinjachin tü pütchi anasükat sulu'upünaa tü pueulokat süpüshua süchiki nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa, süka shiain jütünüin apüla taya. Shiasa süchikijee tia, ayatshi Jesús sünain aküjaa nüchiki Maleiwa sulu'upünaa tü ekirajüleekalüirua cha'aya Galilea. Lucas capítulo 5. Je so'u wane ka'i, eeshi Jesús sha'watüin sotpa'a tü palaakat Genesaret sümaa wayuu wainma yentaawain shii'iree saapajeein nünüiki Maleiwa. Ni'rüin piamasü anua malu'u sotpa'a tü wüinkat. Tü apütünakat yala natüma na olojushiikana jime sünain ashijawaa nakusüin. O'otooshi joo Jesús sulu'u waneesia tü anuakat tü na'anuainkat Simón Pedro. —Anashi pujutüle süchiki tü pe'ejenakat tamaa yala pejechon shirokumüin tü palaakat —müshi nia namüin. Ojoyolooshi joo Jesús sünain nikirajüin tü wayuukolüirua yaakat sotpa'a tü palaakat sünain yaain nia sulu'u tü anuakat. Shiasa keraapa Jesús süchikijee nikirajüin na wayuukana, naashajaakalaka nümaa Simón: —Anashii müleka wo'unüle chaa eere o'utüin tü palaakat süpüla jujutüinjatüin tü jukusüinkat chamüin süpüla olojoo jime —nümakalaka Jesús nümüin. Nüsouktakalaka Simón: —Ekirajüikalee, olojushii waya waneepia sa'waippa. Masitsalii waya sünain jime. Otta saa'u piaichipain müin tamüin, wojuteerü tü wakusüinkat süchikua. Shiasa najutakalaka tü nakusüinkat shirokumüin tü palaakat, kasitkalaka naya jime watta saalin. Je süka pejechon süpüla süchatajaain tü nakusüinkat süpüleerua tü jimekat, neenajakalaka na wane nütünajutkana sulu'ukana tü wane anuakat süpüla nakaaliijeejanain naya. Je süntapa tü anuakat sünain nepirajüin shia jime, emeroteesü joo tü anua piamasükalüirua shirokumüin tü palaakat sütüma saawain tü jimekat. Otta müshia Simón Pedro, ni'rapa tü jimekat, nu'wachiraakalaka nümülatu'umüin Jesús sünain nümüin nümüin: —Senyotkalee, wayuu kaainjarai taya. Anashi püpütüle taya tamüiwa. Müshi nia süka ponüin ma'i naa'in tü nasitkat sünain wattain saalin. Aka'aya naa'in na eejanakana nümaa sulu'u tü ne'ejenakat. Aka'aya naa'in Jacobo oo'ulaka Juan, na nüchonniikana Zebedeo, na nütünajutkana Simón sulujunakana tü wane anuakat. Nümakalaka joolu'u Jesús nümüin Simón: —Nnojo mmolüin pia teema saa'u kaainjaralin pia. Maa aka olojulin pia jime, akotchajeechi joo pia wayuu tamüin süpüla saapajüinjatüin tanüiki. Shiasa süchikijee nantirüin tü piamasükat ne'ejena sotpa'amüin tü palaakat, napütüin süpüshua tü nokorolokot süpüla o'unaa nümaa Jesús. Je so'u wane ka'i, antüshi Jesús sulu'umüin wane pueulo eere wane wayuu mayeinshi sütüma aja'ttaa ata. Je ni'rapa Jesús, arütkaashi nia nünainmüin sünain palastale'einya nia yaa nümülatu'u sünain nüchuntüin nümüin: —Senyotkalee, müika pücheküle, piiyaja taya. Niyurulakalaka joo nütüna Jesús nünainmüin chi ayuuishikai sünain naapaain nia: —Tacheküin süpüleerua anainjachin pia —nümakalaka nümüin. Anaichipa joo chi wayuukai, nnojolüitpa aja'ttüin tü nütakat. Aashajaashi joo Jesús nümüin chi wayuukai nüchikua: —Otta müsia joolu'u, nnojo püküjüin sümüin wayuu püchiki sünain teiyajüin pia. Pu'una palajana eemüin chi sacerdotekai süpüla pii'iyatüinjatüin nümüin tü pütakat süpüla naapüinjatüin nümüin Maleiwa tü mürüt ouktajatkat saa'u anaichipain pia, maa aka tü nuluwataakat anain Moisés paala sümaiwa. Je sükajee tia, sütüjaajeechi aa'u pia wayuu sünain anaichipain pia süpüla sa'akainjachin pia püchikua. A'walakajaasü ma'i nüchiki Jesús sainküin mmakat mayaase'e ko'utüin chi wayuukai. Ayatsü antapaatüin wayuu wainma nünainmüin shii'iree aapajaa tü nikirajakat anain, je shii'iree shiiyajünüin nütüma. Otta Jesús, o'unawaishi nümüiwa sa'akajee tü wayuukolüirua chaa eere yüütüüin süpüla aashajawaa nümaa Maleiwa. Je so'u wane ka'i, wanaa sümaa nikirajüin Jesús tü wayuukolüirua, eeshi wane wayuuirua fariseo oo'ulaka na karalouktamaajanakana joyojoyolüin sa'aka tü wayuukolüirua. Antüshi naya sünain e'rajaa naa'u Jesús sulu'ujee tü pueulokalüirua sulu'u tü mmakat Galilea je Judea oo'ulaka chajee Jerusalénjee. Otta müshi Jesús, pülaichipa nia nütüma Maleiwa süpüla eiyajaa wayuu. Nantakalaka wane wayuuirua sünain nalü'üjiraain wane wayuu ayuuishi süka süi shii'iree ni'itaain nia nümülatu'umüin Jesús shii'iree niiyajeein nia. Oukta asa'achi, oukta atünachi. Otta sünain nikerotirüin nia so'ulu'upünaa tü miichikat, isasü nachiki süka wainmain tü wayuukolüirua so'ulu'u. Naliikajaakalaka nümaa chi wayuukai chaa süralo'upünaa tü miichikat süpüla naakatüinjatüin süralo'ujee süpüla nashakatirüinjachin nia pasanainmüin sünain tü wayuukolüirua nümülatu'umüin Jesús. Nütüjaapa Jesús saa'u nanoula na wayuukana, aashajaashi nia nümüin chi ayuuishikai: —Tawala chee, talatirüitpa paainjala puulia. Otta na fariseokana oo'ulaka na karalouktamaajanakana, müsü naa'in: —¿Jaraiki wayuu che'rüiyaakat wayumüin süpülee nünüiki nümüin Maleiwa? Nnojoishi je'rain Maleiwa sünain niain ainkai nümüiwa alatiraa saainjala wayuu. Otta müshi Jesús, süka niyaawatüin saa'u tü sulu'ukat naa'in, asouktüshi nia namüin: —¿Jamüshii jia mojuka'a jünüiki tamüin sulu'u jaa'in? Je wanaa sümaa tamüin nümüin, talatirüitpa paainjala puulia, nnojoishi jütüjaain aa'u tayakai, chi Shipayakai Wayuu, sünain laülaain süpüla alatiraa saainjala wayuu. Otta müsia joolu'u, jütüjaweechi aa'u taya sünain laülaain süka tameechin nümüin: Püsha'walaa waraittaiwa pia. Aashajaashi joo Jesús nümüin chi ouktaa asa'achikai: —Püsha'walaa, pülü'üja pu'ula, pu'una pipialu'umüin. Asha'walaamaatüshi joo chi wayuukai su'upala tü wayuukolüirua süpüshua. Naapaain tü nu'ulakat palastakat aa'u paala nia sünain nu'unüin nipialu'umüin sünain nu'waajüin chi Maleiwakai. Ponokalaka ma'i saa'in tü wayuukolüirua tü shi'rakat sünain maa: —Anashaataleesia ma'i tü kasa we'rakat so'uka'i tüü, tü nnojotkat we'rapü'üin paalainka. Namakalaka sünain na'waajüin Maleiwa. Shiasa mapa süchikijee tia, sünain nu'unüin Jesús yalejee, eeshi nüpüla wane wayuu joyotüin eere ni'yataale, kanüliashi Leví. Okotchajai neerü nümüin chi sülaülashikai mma. —Anashi tamaatalai pia —nümakalaka Jesús nümüin. Nüsha'walaakalaka joo Leví sünain nüpütüin ni'yataain süpüshua süpüla o'unaa nümaa Jesús. Shiasa süchikijee tia, neenajakalaka Leví wainma wayuu nipialu'umüin sünainmüin wane ekawaa nütüma nüpüla Jesús. Je na'aka na wainma wayuu eküshiikana, eeshii wainma na okotchajüliikana neerü nümüin chi sülaülashikai mma. Otta na wayuukana fariseokana je na karalouktamaajanakana eekai fariseoin, ejejeraashii naya nujuuna na nikirajüinkana Jesús sünain mojuin nanüiki namüin: —¿Jamüshiicheje eerü nekaaka namaa na eekana kaainjaraliin, maa aka na okotchajüliikana ne'e nümüin chi sülaülashikai mma? Nüsouktakalaka joo Jesús ne'ipajee: —Wane wayuu eekai nnojolin ayuulin, nnojotsü che'ojaain tottoolu sümüin. Shia che'ojaaka amüin eekai ayuulin. Otta müshia tayakai, antüshi taya sa'akamüin wayuu süpüla achajawaa süchiki eekai kaainjaralin shii'iree sükatalaain suulia saainjala. Nnojoishi taya antüshin süpüla achajawaa süchiki eekai maainjalain saa'in namüin. Naashajaakalaka joo na fariseokana oo'ulaka na karalouktamaajanakana nüchikua nümüin Jesús: —Na nikirajüinkana Juan, aamajapü'üshii naya wanaa sümaa nachuntüin nümüin Maleiwa. Maa'aya aka na wekirajüinkana wayakana fariseokana. ¿Jamaka'a joo na pikirajüinkana nnojoliika'a naamajüin? Ayatshii naya sünain ekaa. Nüsouktakalaka Jesús ne'ipajee sünain nikirajüin naya süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma sünain nümüin namüin: —Tü wayuu antakat sünain shikiira wane ka'wayuuse, anasü talatüle saa'in sümaa nnojolüin mojuin saa'in wanaa sümaa eein chi ka'wayuuseshikai namaa. Je joolu'u, süka eein taya namaa na tekirajüinkana, anasü talatüle naa'in. Alu'ujasa mapa, takatalaapa noulia, eeshii süpüla naamajüin —nümakalaka namüin. Nnojotsü anain müleka shi'yotoonüle wane shi'ipa kuluulu eekai jeketüin süpüla ekieikiajünaa süka wane ashe'in eekai laülaain. Amojujaajeerü süpüshua wanaa sümaa shishijaanüin süka süsüküijaweerüin. Akaajaa jiakana, nnojotsü anain masütaajule jia sünain tü jünoujakat paala wanaa sümaa jünoujain tü pütchi jeket tekirajakat anain. Maa'aya aka wane wiino, müleka süla'annüle wane wiino eekai saashü'üjünajatüin sulu'u wane paa'ata eekai laülaain, eesü süpüla süchatajaain tü paa'atakat sütüma jashü'üpa. Amülouleerü tü wiinokat oo'ulaka tü paa'atakat. Shi'itaaneekalaka wane wiino eekai saashü'üjünajatüin sulu'u wane paa'ata eekai jeketüin. Chi eekai nüsülüin wane asüüshi eekai jashü'üin, nnojotsü naa'in sünain eekai nnojolüin jashü'üin, süka ki'rain nümüin asaa tü jashü'üsükat. Akaajaa jiakana fariseokana, ki'rairü jaa'in sünain tü ekirajünakat anain jia natüma na jutuushikana otta jiyouktüin tü tekirajakat anain. Lucas capítulo 6. So'u tü ka'i neemeraakat o'u na judíokana, awaraliijaashi Jesús sümaa na nikirajüinkana sulu'u wane wopu pasanainpünaa sünain wane yüüja. Je na nikirajüinkana, nasürüttapünaain wane a'ttiee kanüliashi trigo sünain nashalejüin shia. Otta na fariseokana, süka müin aka saa'in wane a'yatawaa tü naa'inrakat na nikirajüinkana Jesús naashin, namakalaka nümüin: —Saashin tü nüshajakat Moisés, nnojotsü anain süpüla jaa'inrüin tia so'u tü ka'i weemeraakat o'u. Asouktüshi Jesús joolu'u namüin saa'u nnojolüin kaainjalain tü naa'inrakat na nikirajüinkana naajüin: —Soto jaa'in tü naa'inrakat David paala sümaiwa wanaa sümaa alin jamü nümüin je namüin na nütünajutkana: “Ekerotshi nia sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa wanaa sümaa shi'itaanüin tü pan aapünajatkat nümüin Maleiwa. Tü pankat naashin Moisés, nnojotsü shika'ain sümüinjatüin wayuu eekai eein ne'e. Na eküinjanakana namüiwa na sacerdote judíokana. Otta David, naapaain tü pankat sümaa niküin je naapüin süpüshi namüin na nütünajutmüinyuukana. Je nnojoliishii süsalain naya tü naa'inrakat nütüma Maleiwa. Tayakai, chi Shipayakai Wayuu, taya laülaashikai saa'u tü ka'i sheemeraakat o'u wayuu. Je sükajee tia, nnojoliishii kaainjalain na tekirajüinkana saaliijee tü naa'inrakat”. Je so'u wane'eya sükalia eemerawaa, ekerotshi Jesús süpüla ekirajaa sulu'umüin tü ekirajüleekat tü judíokalüirua. Eejachikalaka nüpüla wane wayuu joso ajapüchi tü najapü nikiakat. Je na fariseokana namaa na karalouktamaajanakana, süka naapeein nikii Jesús, eekalaka ma'i naa'in süpüla müleka niiyajüle so'u tü ka'i eemeraanakat o'u shii'iree kaainjarai nia süka ni'yataain so'u tü ka'i eemerawaakat o'u sünain niiyajüin wane wayuu namüinjanain sümüin wayuu. Otta Jesús, süka nütüjaain saa'u tü jülüjakat naa'in: —Püsha'walaa yala pasanainmüin sünain tü wayuukolüirua —nümakalaka nümüin chi wayuu joso ajapüchikai. Nüsha'walaakalaka joo chi wayuukai yala yalaala. Nümakalaka joo Jesús nümüin na wayuukana sünain nüchiajaain naya: —Saajüin tü nüshajakat Moisés, ¿kasa anaka süpüla waa'inrüinjatüin so'u tü ka'i eemeraanakat o'u? ¿Anasü müleka waa'inrüle tü kasa eekai anain, shiataapa eekai mojuin? ¿Anasü müleka waa'inmajüle wayuu suulia ouktaa, shiataapa anain wo'utüle saa'in? Niirakaakalaka Jesús namüin na wayuukanairua napüshua sünain nümüin nümüin chi ayuuishikai: —Puwasta tü pajapükat. Je sünain naa'inrüin tü aluwataanakat anain nia, analeeitpa tü najapükat. Otta na fariseokana je na karalouktamaajanakana, aashichijaashii ma'i naya nümüin Jesús sütüma tia: —¿Kasa waa'inrüinjatkat nüka? —müshii naya sünain aashajirawaa. O'unüshi Jesús so'u wane ka'i saa'umüin wane nauna süpüla aashajawaa nümaa Maleiwa. Eeshi nia sünain nüsira'irüin aikat tia sünain achuntaa nümüin. Shiasa ja'yuupa, neenaküin na nikirajüinkana nünainmüin süpüla nüneeküinjanain poloo piammüin na'akajee. Ni'itaakalaka joo nanülia aluwataaushi münüin süka nuluwataainjanain naya sünain aküjaa nünüiki sümüin wayuu. Anuu nanülia na aluwataaushikana: Simón, chi e'itaanakai anülia Pedroin nütüma Jesús; Andrés, chi nimüliakai Simón; Jacobo, Juan, Felipe, Bartolomé, Mateo je Tomás; Jacobo chi nüchonkai Alfeo; Simón, wane no'utku na wayuukana kanüliakana Zelote; Judas nüchonkai Jacobo; je Judas Iscariote, chi aapüinjachikai nikii Jesús. Je süchikijee tia, ashakatüshi Jesús saa'ujee tü namünakat namaa na polooshiikana piammüin eemüin wane anoui eere wainmain na nikirajüinkana otta wayuu watta saalin sulu'ujee süpüshua tü mmakat Judea oo'ulaka Jerusalén oo'ulaka sotpa'ajee palaa sulu'ujee tü pueulokat Tiro oo'ulaka Sidón. Antüsü tü wayuukolüirua nünainmüin Jesús shii'iree saapajeein nünüiki je shii'iree shiiyajünüin tü ayuuliikat suulia nütüma. Na wayuu eekana müliain sütüma kale'eru'u yolujaa, eiyajünüshii naya nütüma. Arütkaashii na wayuukana napüshua nünainmüin Jesús shii'iree nepettee nia süpüla anainjanain naya nütüma, süka natüjaain naa'u sünain pülashin nia je sünain niiyajüin wayuu wainma. Eirakaashi joo Jesús namüin na nikirajüinkana sünain nikirajüin naya no'upala na wayuukana napüshua: —Anata'aleeshiija'a ma'i jia müliakana joolu'u süka jikeroteenain chamüin eere nuluwataain Maleiwa. Anata'aleeshiija'a ma'i jia aikana amüin joolu'u jamü, süka emireenain jia so'u ka'ikat tia. Je jiakana, a'yalajakana joolu'u, süka jüsirajeenain so'u tia. Anata'aleeshiija'a ma'i jia shi'rakana amüin wayuu joolu'u saaliijee anoujaa tanain tayakai, chi Shipayakai Wayuu. Mayaasüje kanain jia saa'in wayuu, mayaasüje süjünajaain jia wayuu sünain mojuin sünüiki jümüin. Otta müleka shiyouktüle jia saa'u mojulaain jia saajüin, meerü jukuaippa aka nakuaippa na nünüikimaajanakana Maleiwa paala sümaiwa sünain ne'nnüin amüin natüma na jutuushinuukanairua. Otta jiakana, so'u tü ka'i mülieenakat o'u jia sütüma wayuu, talata jia süka süpüshua jaa'in, süka jütüjaain naa'u chi Maleiwakai sünain nüsülajüinjatüin kasa anashaatakat jümüin chaa iipünaa eere nia —nümakalaka Jesús namüin. Aashajaashi joo Jesús namüin na wayuukana napüshua: —Na wayuu eekana washirüin ja'aka, aisha'ajaa meena naya süka kasalajaneerüin namüin tü mojusü naa'inrakat. Mayaasüje talatüin naa'in joolu'u sümaa washirüü ne'e, mojeerü naa'in so'uweena wane ka'i. Je na wayuukana eekana emirain ja'aka maa'ulu yaa, mojeerü ma'i naa'in süka aijeerüin jamü namüin. Otta na asirajakana, aisha'ajaa meena naya süka na'yalajeenüin saalin mojuu aa'in. Je jia kojutkana sütüma wayuu süpüshua, jalia jia, talata jaa'in sütüma tia. Anakaja sotüle jaa'in nachiki na nünüikimaajanayaakana Maleiwa sümaiwa paala kojutkana sütüma tü jutuushikalüirua soo'opünaa naküjüin alawaa. Otta no'ulu'u Maleiwa, mojutsalii naya. Aashajaashi Jesús nüchikua namüin na nikirajüinkana no'upala na wayuukana napüshua: —Jia aapakana tü tamakat, anashii aire jüpüla na jü'ünüükana sümaa jükaaliijüin naya, mayaashiije kanain jia naa'in. Je anashii jücheküle tü anasükat napüleerua na mojukana anüiki jümüin sümaa jüchuntüin nümüin Maleiwa naa'u, mayaashiije e'rülin wayumüin jümüin. Müleka süshe'etünüle ju'upünaa sütüma wayuu, anasü müleka nnojorule jüchekajüin shia. Shia anaka alu'u müleka jujununtaale süpüla süshe'etüinjatüin tü wane. Je müleka süsütünüle tü jüshe'inkat, anasü müleka juu'ulaale tü wane'eya süpülaya. Je nümüin chi eekai che'ojaain kasa nümüin, jüsülaja nümüin. Je nümüin chi asütakai jükorolo juulia, nnojo jüsütüin süchikua nuulia. Anasü müleka jaa'inrüle tü anasükat sümüin wayuu, maa aka jücheküin saa'inreein tü anasükat jümüin. Müleka aire ne'e jüpüla tü wayuu aikat apüla jia, ¿kasa anaka alu'u tia nu'upala Maleiwa? Na wayuukana napüshua, mayaashiije kaainjaralin naya, aisü napüla wayuu aikat apüla naya. Je müleka jükaaliijüle ne'e tü wayuu akaaliijakat jia, ¿kasa anaka alu'u nu'upala Maleiwa tia? Na wayuukana napüshua, mayaashiije kaainjaralin naya, naa'inrüin tia. Je müleka jujuyaajirüle ne'e wayuu eekai sütüjüin awalaajaa, ¿kasa anaka alu'u nu'upala Maleiwa tia? Shia saa'inraka'a ne'e wayuu süpüshua, mayaasüje kaainjaralüin, najuyaajirüin süpüla suwalaajünüinjatüin süchikua. Alu'usa jiakana, anashii aire jüpüla na jü'ünüükana, maa aka naa'in chi Maleiwakai miyo'ushikai ma'i chakai iipünaa sünain kamaneein sümüin wayuu eekai kaainjaralüin, eekai nnojolin saapüin analu'ut nümüin. Je müleka jükaaliijüle na jü'ünüükana sümaa jujuyaajirüin naya sünain nnojolin jüchekajüin namüin süpüla nawalaajüinjatüin süchikua, nayaawateena aa'u jia sünain nüchooin jia Maleiwa. Je asülajüneena amüin jia wainma kasa anasü nütüma so'u wane ka'i. Anashii müleka jümüliajüle wayuu süpüshua, maa aka naa'in chi Jüshikai Maleiwakai sünain nümüliajüin shia. Aashajaashi Jesús nüchikua namüin na nikirajüinkana no'upala na wayuukana: Anakaja müleka nnojorule jiyoujüin wane wayuu. Müleka jaa'inrüle tia, meeria jukuaippa nütüma Maleiwa. Anakaja müleka nnojorule jaapüin shikii wane wayuu. Müleka jaa'inrüle tia, meeria jukuaippa nütüma Maleiwa. Shia anaka alu'u müleka motüle jaa'in saainjala wayuu eekai kaainjalain juulia, süpüla motüinjatüin naa'in Maleiwa tü jaainjalakat nuulia. Anashii müleka jüsülajüle sümüin wayuu eekai che'ojaain kasa sümüin. Je tü che'ojaakat jümüin, asülajüneerü nütüma chi Maleiwakai sünain wainmashaateerüin shia. Akaajaa müleka matüjüinre asülajaa jia sümüin wayuu, meeria jukuaippa nütüma Maleiwa, masülajuujeena amüin jia. Ekirajüshi joo Jesús süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma: Müleka nu'uninnüle wane wayuu eekai mo'uin nütüma wane eekai mo'uinya, eeshii süpüla najunuujiraain sulu'u ishi. Wane wayuu nüshatapa tü ekirajünakat anain nütüma chi ekirajüikai, shieerü nikirajaka anain tü ekirajünakat anain nia paala —nümakalaka namüin na nikirajüinkana. Jia ayoojakana waneepia na juwalayuukana, müshii jia aka naa'in wane wayuu eekai ni'rüin yarüttüsü sulu'u no'u chi nuwalakai sünain: “Tawalaa, anashi tayu'rule türa yarütsükat sulu'ujee po'u”, sünain nümüin nümüin. Otta nnojotsü nütüjaain aa'u sünain eein wane sa'ata wunu'u sulu'u tü no'ukalia ma'i. Jiakana, piamakana akuaippa, müleka juu'ulaale suulia kaainjalaa, juunteerü jii'iyatüin namüin na juwalayuukana sünain kaainjalain naya —nümakalaka Jesús. Aashajaashi Jesús joolu'u nüchikua namüin na nikirajüinkana no'upala na wayuukana: Wane wunu'u eekai shikaajünüin achon, nnojotsü kachoin eekai mekaajuuin. Otta wane wunu'u eekai mekaajuuin süchon, nnojotsü kachoin eekai shikaajünüin. Müleka shi'nnüle süchon wane wunu'u, atüjaaneerü aa'u kasain kachoin. Tü süchonkat, tü higuerakat, nnojotsü atpajünüin sünainjee wunu'u eekai keimüsein. Je tü uuwakat, nnojotsü atpajünüin sünainjee wunu'u eekai eein ne'e. Akaajaa naa'in wane wayuu eekai nüküjain waneepia kasa anasü, watüjaa aa'ut sünain shiain sulu'uin naa'in tü anasükat, süka waapüin shia nüküjain. Akaajasa wane wayuu eekai nüküjain waneepia tü kasa mojusükot, watüjaa aa'ut sünain shiain sulu'uin naa'in tü mojusükot. Tü saashajaakat wane wayuu, shia tü ojuittakat sulu'ujee saa'in —nümakalaka Jesús namüin. Aashajaashi Jesús nüchikua namüin sünain nüchiajaain naya: —Senyotkalee, kojutshi pia watüma. ¿Jamüshii jümaka'aka tamüin sünain nnojolin jaa'inrüin tü taluwataakat anain jia? Chi wayuu eekai nüntüin tanainmüin sünain naapajüin tü tekirajakat anain, sünain naa'inrüin waneepia tü taluwataakat anain nia, ¿kasa maka aka nia? Müshi aka nia naa'in wane wayuu eekai yalayalain süpüla aainjaa miichi, nüpotüin tü mmakat süpüleerua tü nipiakat süpüla nükumajüinjatüin shia saa'u ipa. Je süntapa wane juya miyo'ushaata sünainmüin tü miichikat, nnojotsü ojuttüin shia süka ichein ma'i sükumajia. Akaajasa chi wayuu eekai nnojolin naa'inrüin tü taluwataakat anain, müshi aka nia naa'in wane wayuu eekai matüjüin süpüleerua aainjaa miichi, nükumajüin tü miichikat saa'u mma ne'e sünain nnojolin nüpotüin tü mmakat süpüleerua tü nipiakat. Je süntapa wane juya miyo'ushaata sünainmüin tü miichikat, ojuttüsü shia. Lucas capítulo 7. Je keraapa nünüiki Jesús namüin na nikirajüinkana no'upala na wayuukana napüshua, o'unüshi sulu'umüin tü pueulokat Capernaum. Eeshi wane sülaülashi surulaat nnojoishi judíoin. Je chi nüchepchiakai kojutkai nütüma, ayuuishi mayeinshi ma'i. Niasa'a chi sülaülashikai surulaat, naapüin nüchiki Jesús sünain niain atüjain eiyajaa wayuu. Nuluwataakalaka wane laülaayuushiikana naa'u na judíokana süpüla naashajaainjanain nümaa shii'iree niiyajeein chi nüchepchiakai. Shiasa nantapa na laülaayuushiikana nünainmüin Jesús, nachuntüin nümüin süka süpüshua naa'in sünain namüin nümüin: —Kojutshi ma'i chi sülaülashikai surulaat watüma. Anakaja müleka piiyajüle chi nüchepchiakai, süka alin ma'i waya judíokana nüpüla je süka naainjirüin wamüin tü ekirajüleekat. O'una müshija'a Jesús namaa. Otta yaa peje sünain nipia chi sülaülashikai surulaat, napanapajakalaka Jesús wane nütünajutüirua chi laülaashikai, ajütünakana nünainmüin süpüla nüküjainjatüin nünüiki nümüin: —Ekirajüikalee, nnojoishi taya o'unüin pünainmüin süka nnojolin kasajachin taya pümüin saa'in tamüin amakuaippalinjachikaa joo süpüla tantajachin pünainmüin. Süka jamüin, laülaain pia saa'u ayuulii: Müleka püküjale ne'e wane pütchi, tatüjaa aa'ut sünain aneechin chi tachepchiakai sütüma tia, süka tatüjaain saa'u aluwataana, maa aka tatüjaain saa'u aluwatawaa. Müleka tajütüle wane surulaat, o'unüshi, müleka teenaküle nia, antüshi. Müleka taluwataale chi tachepchiakai, naa'inramaatüin motso'o tü taluwataakat anain nia. Oponojoosü ma'i naa'in Jesús sütüma tü nümakat chi sülaülashikai surulaat. Ojununtaashi joo sünain nümüin sümüin tü wayuukolüirua wattakat saalin eekat nümaa: —Miyo'uktaaleeja'a nünoula chi sülaülashikai surulaat tanain. Nnojoishi eein wane makai aka naa'in sünain anoujaa tanain, ja'itakaja ne'e na'aka na wayuukana Israelkana. Nale'ejaakalaka joo na ajütünakana nipialu'umüin chi sülaülashikai surulaat sünain eein chi nüchepchiakai napüla anaichipa joo nia. Süchikijee tia, o'unüshi Jesús chamüin cha'aya eemüin wane pueulo kanüliasü Naín namaa na nikirajüinkana oo'ulaka watta saalin wayuu. Je nüntapa so'ulu'umüin tü pueulokat, eesü nüpüla wane wayuu oukta wayuuset sümaa wainma wayuu shipiajannuu. Ouktüichipa joo chi süchonkai waneeshika'iya sümüin. Alü'üjünüshi nia amuuyuupa'amüin. Shiasa ni'rapa chi Senyotkai tü wayuukot, nümüliajakalaka shia: —Nnojo pialajüin, maachee —nümakalaka sümüin. Nürütkaakalaka joo Jesús nünainmüin chi ouktüshikai. Je ni'itaapa najapü sünain tü alü'üjiasükat, asha'walaashii joo na wayuukana alü'üjashiikana. —Püsha'walaa waa'iraa, müshi taya pümüin —nümakalaka nümüin chi ouktüshikai. Otta müshia chi wayuukai, nojoyolookalaka sünain naashajaain. Otta Jesús, nümakalaka sümüin tü niikat: —Anii chi püchonkai. Ponüsü ma'i naa'in na wayuukana tü ne'rakat je na'waajüin Maleiwa: —Anashika'iche ma'i chi nünüikimaajachikai Maleiwa antakai wa'akamüin —müshii waneeirua. Otta wane: —Antüichipa Maleiwa süpüla nükaaliijainjanain waya nüpüshikana —müshii. Je tü naa'inrakat Jesús nüka chi ouktüshikai, a'walakajaasü süchiki sütüma wayuu cha'aya sulu'u tü mmakat Judea je cha'aya sü'ütpünaa. So'u wane ka'i wanaa sümaa püreesain Juan chi owoutisaajüikai, aküjünüsü nümüin natüma na nikirajüinkana süchiki süpüshua tü naa'inrakat Jesús. Neenajakalaka Juan piamashii na nikirajüinkana sünain nuluwataain naya chamüin nünainmüin chi Senyotkai süpüla namüinjanain nümüin: —¿Shiimüinya piain chi aluwataaushikai nütüma Maleiwa süpüla pu'tte'erüinjachin wayuu? ¿Nnojottaapa shiimüin? Shiasa nantapa na nikirajüinkana Juan nünainmüin Jesús, müshii naya nümüin: —Aluwataaushii waya pünainmüin nütüma Juan chi owoutisaajüikai süpüla wasakirüinjachin pia. ¿Shiimüinya piain chi aluwataaushikai nütüma Maleiwa süpüla pu'tte'erüinjachin wayuu? ¿Nnojottaapa shiimüin? Je so'u ka'ikalüirua tia, eiyajünüsü wayuu watta saalin nütüma, wayuu eekai müliain sütüma ayuulii je eekai kale'eru'uin yolujaa, je wayuu wainma eekai mo'uin ko'usü nütüma. Je sükajee tia, asouktüshi joo Jesús namüin na nüjünalakana Juan: —Aa, shiimüin tayain chi aluwataaushikai nütüma Maleiwa süpüla to'tte'erüinjachin wayuu. Ju'una jümata jüchikua, jüküjaiwa nümüin Juan tü ji'rakat je tü jaapakat achiki: Tü eekai mo'uin, ko'usü. Tü eekai masa'ain, kasa'asü. Tü eekai saja'ttüin süta, ashatüsü tü sütakat. Tü eekai mache'ein, kache'esü. Tü eekai ouktüin, oso'iraasü saa'in. Je tü eekai müliain, aküjüna amüinrü tachiki tayakai chi O'tte'erüikai. Anata'aleeshija'a ma'i chi wayuu eekai nnojolüin nuu'ulaain suulia anoujaa tanain sütümajee tü alatakat nümüin. Shiasa no'unapa na nüjünalakana Juan, o'ttüshi Jesús sünain aküjaa nüchiki Juan sümüin tü wattakat saalin wayuu: —Soto jaa'in wanaa sümaa nuwoutisaajüin Juan chaa isashiipa'a. ¿Kasa ju'unaka ee'iree eemüin nia? ¿Süpüla ji'rüinjachin wane wayuu eekai nnojolüin lotüin sünain anoujaa? Nnojo. ¿Süpüla ji'rüinjachin wane wayuu washirü eekai kashe'in kuluulu anasü? Nnojo. Na wayuu washinnuukana, na anakana ashe'in, kepiashii naya sulu'u nipia chi sülaülashikai mma. Nnojoishii kepiain chaa eere maa'inyatuulin mma. Shiimüin sünain ju'unüin chamüin süpüla ji'rüinjachin wane nünüikimaajachi Maleiwa. Je alana'aleesia ma'i nia sünain kojutüin nütüma Maleiwa noulia na waneeinnua. Süka niain chi aapirakai wayuu sünain tantajachin tayakai. Nia chi ashajünakai achiki paala sünain nümüin chi Maleiwakai nümüin chi Nüchonkai sünain maa: Taluwataajeechi chi pünüliamaajachikai püpüleerua süpüla naapirüinjatüin tü wayuukolüirua sünain püntajachin sa'akamüin. Yapainjatü nütüma tü wayuukolüirua süpüla saapajüin pünüiki. Müsü tü ashajuushikat. Shiimüin tü tamakat jümüin: Yaa sa'aka wayuu maa'ulu yaa, alana'aleeshia ma'i Juan sünain kojutüin nütüma Maleiwa suulia tü wayuukolüirua süpüshua. Otta na wayuu anoujashiikana tanain, mayaasüje nnojolüin kojutüin joolu'u sütüma wayuu, alana'aleejeeria tü nojutkat so'uweena wane ka'i suulia tü nujutkat Juan maa'ulu yaa. Shia süka laülaweenain naya cha'aya eere nuluwataain Maleiwa. Napüshua na wayuu aapakana tü nümakat Jesús je na akotchajüliikana neerü nümüin chi sülaülashikai mma süka nuwoutisaajuushin naya nütüma Juan, müshii naya: Anasü ma'i tü nuluwataakat anain waya Maleiwa. Akaajasa na fariseokana namaa na karalouktamaajanakana, na nnojoliishiikana owoutisaajünüin nütüma Juan, nayouktüin tü nüchekakat chi Maleiwakai napüleerua. Nümakalaka Jesús namüin na ayouktakana nünüiki: —¿Kasa maa aka anain na wayuu ka'akakana jia, na ayouktakana tanüiki? Nnojoishii jia talatüin tamaa süka nnojolüin taa'inrüin tü jüchekakat tapüleerua. Müshii aka jia saa'in tepichi eekai namüin namüin na natünajutkana saaliijee nnojolüin nashaitteein namaa. Ja'itaina amaasijaayaain waya, nnojoliishii jia oyonnojoyooin sütüma. Je ja'itaina waya mojuyaain waa'in sünain ee'irajaa, nnojoliishii jia yalajayaain sütüma. Müshii na tepichikana. Müshii aka jia saa'in tepichi saa'u kale'eru'ushi nia yolujaa jümüin nümüin Juan chi owoutisaajüikai sünain jiyouktüin nünüiki, süka nnojolin ni'rajaain mi'iraa je süka nnojolin nüsüin wanaa jümaa. Otta jünüiki tamüin tayakai, chi Shipayakai Wayuu, süka te'rajaain mi'iraa sümaa wayuu: Wayuu kasa ale'echi nia sütünaju'u tü akotchajütkalüirua neerü nümüin chi sülaülashikai mma, sütünaju'u tü kaainjaratkalüirua, müshii jia tamüin sünain jiyouktüin tanüiki. Shiimüin tü tamakat: Müleka nnojorule taa'inrüin süpüshua tü jüchekakat, nnojoleena jia talatüin tamaa. Otta chi wayuu eekai shiimüin sünain nünoujain nünain Maleiwa, nütüjaweerü aa'u sünain shiimüin tü taküjakat nümüin. Eenajinnüshi Jesús sünain wane ekawaa nipialu'u wane wayuu fariseo kanüliashi Simón. Nu'unakalaka, shiasa nüntapa chamüin cha'aya, nüikkalaakalaka sünain tü ekawaakat. Je wane jierü kaainjarat shipiajatü cha'aya. Sütüjaapa naa'u Jesús sünain nikaain nipialu'u chi fariseokai, süntakalaka nünainmüin süpüla shi'rüinjachin nia. Alü'üjasü wane maraaja akumajuushi süka ipa kanüliasü alabastro kalu'usü perfume. Asha'walaasü shia nüchiiruajee Jesús sü'ütpa'a nuu'ui sünain shi'yalajüin sünain süshorottirüin si'wiirakat saa'u. Süla'ajaakalaka shia süka su'wala. Shipesujakalaka shia sünain shi'yotüin tü perfumekat saa'u. Otta chi fariseokai eenajitkai Jesús, müsü naa'in nüle'eru'u: —Je chira, müleka niale wane chi nünüikimaajachikai Maleiwa, niyaawatüinje tü jierü epettakat nia. Nütüjaa aa'uluje sukuaippa sünain kaainjaralin shia je niyouktüinje sümüin tü saa'inrakat nüka. Otta Jesús, süka nütüjaain saa'u tü jülüjakat naa'in, müshi nia nümüin: —Simón, anashi taküjüle pümüin süchiki wane kasa. —Anakaja Ekirajüikalee, püküja maa'ala tamüin —nümakalaka nümüin. Nümakalaka Jesús: —Eeshi wane wayuu a'anapitshi nünneetse. Nujuyaajirüin piamashii wayuu. Wainma neerü tü najuyaalakat. 500 denario tü nujuyaalakat wane oo'ulaka chi wane ajuyaajüshi 50 denario. Otta na nujuyaajitkana, naja'ttirüin tü neerü najuyaalakat. Isasü nachiki nawalaajüin süchikua nümüin chi a'anapitshikai naya. Otta niakai, nuu'ulaain tü nünneetsekat napüla. Nüsakinnakalaka joo Simón nütüma: —¿Jaraleechi saa'in pümüin aika ma'i apüla chi a'anapitshikai neerü? Asouktüshi Simón: —Niataa chi wayuu oo'ulaanakai wainma ajuyaala —müshi. —Pütchi lotüsü tü püsouktakat aka —nümakalaka Jesús nümüin. Niirakaakalaka Jesús sünainmüin tü jietkat sünain ayatüin naashajaain nümüin Simón: —Piakai, nnojoishi kamaneein tamüin sümaa aapüin wüin su'lujia too'ui tantaiwa'aya pipialu'umüin. Alu'ujasa shiakat, süshorottirüin su'wüira saa'u too'ui sünain süla'ajüin shia süka su'wala. Piakai, nnojoishi pipesujüin taya wanaa sümaa püsaküin taya tantaiwa'aya. Alu'ujasa shiakat, moo'ulaainyülia suulia epesujaa too'ui. Piakai, nnojoishi kamaneein tamüin sümaa o'yotoo seite saa'u tekii. Alu'ujasa shiakat, shi'yotüin perfume saa'u too'ui süpüla shii'iyatüin sünain kojutüin taya sütüma. Ja'itairü wainmain paala tü saainjalakat, saa'u alichipain taya süpüla süka süpüshua saa'in, atüjaana aa'ulu sünain motüitpain taa'in saainjala. Akaajasa piakai, nnojoishi alin taya püpüla süka süpüshua paa'in. Mapesajüshi pia süpüla tü jietkat, süka nnojolin che'ojaain motüin taa'in paainjala paajüin. Nümakalaka joo Jesús sümüin tü jietkat: —Motüitpa taa'in paainjala. Otta na wayuukana ekaashiikana wanaajiraa nümaa, aashajaajiraashii naya: —Atak, ¿motüsü naa'in saainjala wayuu naajüin? ¿Jara wayuu atüjaka süpüleerua tia? —müshii naya sünain nayoujüin Jesús. Otta nünüiki Jesús sümüin tü jietkat: —O'tte'ennüitpa pia süka pünoujain tanain. Anasü müleka pu'unüle sünain anain paa'in —nümakalaka sümüin. Lucas capítulo 8. Shiasa süchikijee tia, o'unüshi Jesús sulu'upünaa tü pueulokat süpüshua. Aküjüshi nia tü pütchi anasükat sümüin wayuu süchiki nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa. Je na aluwataaushikana, na 12, o'unüshii naya nümaa. Otta nümaa nayakana, o'unüshii wane jieyuu eiyajünakana nütüma Jesús oo'ulaka na ayu'nnakana oulia yolujaa. Eesü María Magdalena, tü ayu'nnakat ale'eru'ujee akaratshisü yolujaa. Eesü Juana, nu'wayuuse Chuza, chi laamakai sulu'u nipia Herodes, chi sülaülashikai mma. Je eesü Susana, oo'ulaka wane jieyuu wainma. Nakaaliijain na jieyuukana Jesús je na nikirajüinkana süka tü nawashirüinkat. Je so'u wane ka'i, antapaatüsü wayuu watta saalin nünainmüin Jesús sulu'ujee tü pueulokat süpüshua. Ekirajüshi joolu'u nia sünain wane kasa süka sukuaippa tü kasa e'nnaajünakat sainküin mma. Müshi nia namüin: —Eetaashi wane wayuu apünajüi. O'unüshi sulu'umüin tü niyüüjasekat sünain nijinain tü nuwaüyekat. Eesü waüyee ejituukat sulu'u wopu eepünaale süliikatünüin aa'u sütüma wayuu, eere shiküin shia wuchii. Eesü ejituukat eere arülain mma saa'u ipa. Shiasa süsotapa, ajulujaasü süka josoin tü mmakat. Eesü ejituukat sa'aka mojuui eekai keimüsein. Shiasa süsotapa, ouktüsü tü pünajütkat sütüma tü mojuuikat. Alu'ujasa wane waüyeekat, ejituusü saa'u mma anasü. Asotüsü, emiyo'ulaasü sünain wattain saalin süchon, maa aka 100 süchon sünainjee waneesia so'u. Je kettaapa nünüiki Jesús: —Chi eekai nüshateein tanüiki, anasü jülüjüle naa'in süpüla niyaawatüinjatüin saa'u tü tekirajakat anain —nümakalaka sünain emetuluin nünüiki namüin. Otta na nikirajüinkana Jesús: —Pikirajüinapa waya sünain wane kasa süka sukuaippa tü kasa e'nnaajünakat sainküin mma. ¿Jamalu'ut tü püküjakat wamüin? —namakalaka nümüin. Asouktüshi Jesús: —Nnojotsü atüjaanüin aa'u paala süchiki nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa. Otta müshia joolu'u, o'ttüichipa taya sünain tee'iyatüin shia jümüin jiakana tekirajüinkana. Otta na wane wayuukanairua, tekirajüin naya waneepia süka sukuaippa tü kasa e'nnaajünakat sainküin mma, süpüla keraainjatüin tü ashajünakat paala tü münakat wamüin: Ja'itaka'a neirakaain sümüin tü kasa anasü taa'inrakat je ja'itaka'a naapüin tü kasa anasü taküjakat achiki, nnojoleerü nayaawatüin aa'u tü tekirajeekat anain naya. Nii'iyatakalaka joo Jesús namüin sünain jamalu'ulüin tü nüküjaitpakat sümüin tü wayuukolüirua süka sukuaippa tü kasa e'nnaajünakat sainküin mma. Müshi nia namüin: —Tü waüyeekat, shia nünüiki Maleiwa. Je tü waüyee ejituukat eepünaale süliikatünüin aa'u sütüma wayuu, shia nakuaippa na wayuu eekai naapüin ne'e nünüiki Maleiwa sünain süsütünamaatüin tü pütchikat noulia nütüma Satanás suulia nanoujaalüin sünain süpüla no'tte'ennüinjanain nütüma Maleiwa. Je tü ejituukat eere arülain mma saa'u ipa, shia nakuaippa wayuu eekai naapüin sümaa talataa aa'in nünüiki Maleiwa aküjünakat namüin. Müshii aka naya saa'in tü pünajüt ajulujaakat. Anoujashii naya motso'o ne'e. Otta ne'rapa müliaa sünainjee tü nanoulakat, oo'ulaa müshiija'a suulia anoujaa. Je tü ejituukat sa'aka mojuui eekai keimüsein, shia nakuaippa wayuu eekai naapüin nünüiki Maleiwa sünain malaüle'erüin naa'in sünain anoujaa, sükajee ayatüin naya shapaain naa'in naa'ujiraa shii'iree washirüü je shii'iree emi'ijaa. Otta tü waüyee ejituukat saa'u mma anasü, shia nakuaippa na wayuu eekai naapüin nünüiki Maleiwa sünain naapaain shia süka süpüshua naa'in. Lotüshii ma'i naya sünain anoujaa waneepia sütüma. Je maa aka tü pünajütkat saa'u mma anasü sünain wainmain süchon, koo'omüinsü namüin na wayuukana aa'inraa kasa anasü, süka nachecherüin naa'in sünain anoujaa. Aashajaashi joolu'u Jesús namüin nüchikua: —¿Jalasü e'itaanüin wane rampara chuwatüle? ¿E'itaanüsü suupünaa wayeeta? ¿E'itaanüsü suupünaa turoojo? Nnojotsü anain tia. Anasü shi'itaanüle iipünaa eere süpülee luusa süpüla shi'nnüinjatüin tü suwaralakat sütüma wayuu eekai shikerolüin. Müsü yaa aka tü nüchikikat chi Maleiwakai: Nnojotsü anain müleka sunujunnüle suulia wayuu, shia anaka alu'u müleka süküjünüle sümüin wayuu süpüshua sünain shikirajünüinjatüin sünain. Müleka sunujunnüle wane kasa, eweeteerü süchikua. Müsü yaa aka tü nüchikikat chi Maleiwakai: Ja'itairü nnojolin aküjünüin paala sümüin wayuu sainküin mmakat süpüshua, aküjüneerü joolu'u sümüin. Je sükajee tia, anashii müleka eere jaa'in sünain tü pütchi jaapakat: Chi wayuu eekai jülüjüin naa'in tü shiimüinkat ekirajünakat anain nia, ekirajüneechi nia soo'omüin. Akaajasa chi eekai nnojolin kasajatüin nümüin tü shiimüinkat, asütüneerü nuulia tü ekirajünakat anain nia paala. Je joolu'u, antüsü tü niikat Jesús oo'ulaka na nimüliayuukana süpüla naashajaainjanain nümaa. Otta isasü nachiki arütkawaa nünainmüin süka wainmain wayuu yaa nü'ütpa'a. Naapinnakalaka Jesús: —Anaa tü püikat anouipa'a oo'ulaka na puwalayuukana, aashajaweeshii pümaa. Asouktüshi Jesús: —Tü wayuu teikat je na wayuu tawalayuukana tamüinjanakana amüin, naya na eekai naapüin tü nünüikikat Maleiwa sünain naa'inrüin waneepia tü nuluwataakat anain. So'u wane ka'i, müshi Jesús namüin na nikirajüinkana: —Anashii wo'unüle waneemüin sa'ata tü palaakat. O'otoo müshiija'a joo naya sulu'u tü anuakat sünain no'unüin. Je süma'inru'u waraittüin tü anuakat shirokupünaa tü palaakat natüma na nikirajüinkana, atunküshi Jesús. Anta müsia joo wane wawai nanainmüin sünain shi'yotüin palaa sulu'umüin tü anuakat, pejeirü süpüla shimerojooin tü anuakat shiinalumüin tü palaakat. Narütkaakalaka joo na nikirajüinkana nünainmüin: —Ekirajüikalee, püchijiraa maala, ouktüshii taa waya. —namakalaka nümüin. Nüsha'walaakalaka Jesús sünain nüchiaain tü wawaikat sümaa tü palaa ko'ontakat nanainmüin. Ejimalaa müsia joo tia sütüma nünüiki. Nümakalaka Jesús namüin na nikirajüinkana: —Nnojotsü jünoujain paala sünain to'tte'erüinjanain jia suulia tü wawaikat. Eimolojooshii ma'i naya sümaa naashajaajiraain sünain namüin: —Atakü, ¿jaraikai wayuukai chi kache'ekai amüin wawai oo'ulaka tü palaakat? —müshii naya süka ponu'uin ma'i naa'in tü ne'rakat. Antüsü joolu'u tü anua kalu'ukot Jesús namaa na nikirajüinkana waneemüin sa'ata palaakat chejee Galileajee. Je cha'aya, kepiasü wane wayuuirua kanüliasü gadareno. Nüshakatapa Jesús sulu'ujee tü anuakat, eejachi nüpüla wane wayuu kale'eru'ushi yolujaa. Kepiashi chi wayuukai paala sulu'u tü pueulokat. Akaajasa joolu'u nia, kepiashi amuuyuupa'a sünain mashe'inkuu nümüin kakalia sünain nnojolin kepiain nia sulu'u miichi. Je süntaiwa'aya tü yolujaakalüirua nünain, oko'ojinnüshi nia sütüma wayuu, otta ja'itaichi oko'ojinnüin nia süka kaleena, nüsouktüin tia sünain nu'uninnüin sütüma tü yolujaakat eemüinre isashiipa'a. Arütkaashi joolu'u chi wayuukai nünainmüin Jesús sünain nüsapainyo'ukain nümülatu'umüin. Otta müshia Jesús, nümaja'a müin tü yolujaakat süpüla sujuittüinjatüin nüle'eru'ujee chi wayuukai. Emetutsü joo sünüiki tü yolujaakat nüle'eru'ukat chi wayuukai sünain sümüin: —Jesús, Nüchonka'iya Maleiwa, Miyo'ushikai ma'i. ¿Jamüinjatü takuaippa pütüma? Nnojo e'rüliin wayumüin pia tamüin. Sümakalaka wainmatua nümüin. —¿Kasaichi pünülia? —nümakalaka Jesús sümüin. —Watta saalii münüshii waya. —sümakalaka nümüin Jesús. Namakalaka joolu'u na yolujaakana yaakana nüle'eru'u chi wayuukai: —Nnojo püjütüin waya wattamüin shiinalu'umüin mmakat eere müliain weinshi tü wapüshikalüirua. Müshii naya wainmatua nümüin Jesús. Eejatü wane püülüküirua, ekajaain cha'aya saa'u wane namüna. Nachuntüin na yolujaakana wainmakana nümüin Jesús shii'iree nüjütüin süle'eru'umüin tü püülükalüirua. —Ju'una jümaarüle. —nümakalaka Jesús namüin. Ojuitta müsüja'a tü yolujaakalüirua nüle'erujutkat chi wayuukai sünain shikerolüin süle'eru'umüin tü püülükalüirua. Apantajaaya müsü tü püülükalüirua saa'ujee tü namünakat shirokumüin tü palaakat. Oo'uwo'utkalaka shia süpüshua. Na arüleejüliikana tü püülükalüirua ne'rapa tü alatakat sümüin, apantajaashii naya sulu'umüin tü pueulokat je sainküin mma sünain aküjaa süchiki. Otta na wayuu aapakana nanüiki, o'unüshii naya sünain e'rajawaa tü aküjünakat achiki namüin. Je nantapa nünainmüin Jesús, ne'rüin chi wayuukai ojuittüinna ouliachikai yolujaa sünain kashe'inchipain nia, otta nnojoliichipain mamainnain sünain joyotüin nü'ütpa'a Jesús. Eimolojooshii naya ne'rapa nia. Otta na wayuu eejanakana wanaa sümaa niiyajünüin chi wayuukai, naküja achikichi nia sümüin tü antüsükalüirua. Je napüshua na wayuu gadarenokana, süka mmolüin ma'i naya, nachuntüin ma'i nümüin Jesús süpüla nu'unajachin noulia. Je wanaa sümaa no'otooin Jesús sulu'umüin tü anuakat süpüla ale'ejaa Galileamüin, arütkaashi joo chi ojuittüinna ouliachikai yolujaa nünainmüin shii'iree nu'uneein nümaa. Otta müshia Jesús, niyouktüin süchiki nümaainjachin nia sünain nümüin nümüin: —Anashi püle'ejüle püchikua pipialu'umüin sünain püküjain süchiki tü kasa anasü naa'inrüitpakat chi Maleiwakai pümüin. Ale'ejaashi joo chi wayuukai pueulopa'amüin sünain aküjaa sümüin wayuu süpüshua süchiki tü kasa anasü naa'inrakat Jesús nümüin. Shiasa nüle'ejapa Jesús Galileamüin, eesü wayuu wainma a'atapüsü nia. Je talatüsü saa'in nüntapa. Je na'aka na wayuukana, eeshi wane wayuu kanüliashi Jairo, wane laülaashi sulu'u tü ekirajüleekat tü judíokalüirua. Ayuuisü nüchon, waneesüchon shia nümüin. 12 juya suuyase. Amotsojünüsü saa'in sütüma tü ayuulii sünainkat. Anta müshija'a nia sünain nüsapainyo'ukain nümülatu'umüin Jesús sünain nüchuntüin wainmatua nümüin süpüla nu'unajachin nipialu'umüin süpüla niiyajüinjatüin tü nüchonkat. Je sünain nu'unüin Jesús nipialu'umüin Jairo, eesü wayuu watta saalin sünain yentaawain shia nümaa. Je sa'aka tü wayuukolüirua, eesü wane wayuu ayuuisü 12 juya amülain isha sümüin waneepia. Mepiirü shia, ja'itairü saapüin sünneetse süpüshua sümüin tottoolu. Sülü'ülaakalaka tü wayuukot nüchiirua Jesús shii'iree shipetteein sot nüshe'in. Je shipettapa shia, anaitpa, nnojolüitpa amülain isha sümüin. —¿Jaralü epettaka tashe'in? —nümakalaka joo Jesús. Otta tü wayuukolüirua süpüshua, ko'utüsü ne'e nuulia, nümakalaka joo Pedro: —Senyotkalee, ¿jamüshikai pia? Wainma wayuu chentaawain pümaa. Nümakalaka Jesús: —Nnojo, eesü wane epettaka tashe'in, süka tayaawatüin saa'u anaitpain tatüma wane wayuu. Je sütüjaapa saa'u tü jietkat sünain nüliratüin naa'in shia, arütkaasü shia nünainmüin sünain süsapainyo'ukain nümülatu'umüin sünain shapashapatüin saa'in. Je su'upala tü wayuukolüirua süpüshua, aküjüsü shia nümüin Jesús sünain shiain epettüin tü nüshe'inkat je sünain anaitpain shia nütüma. Nümakalaka Jesús sümüin: —Nii waa'iraa, anaitpa pia süka pünoujain tanain. Anasü pu'unüle sünain anain paa'in. Wanaa sümaa naashajaain Jesús sümaa tü jietkat, nüntakalaka joo wane wayuu nipialu'ujee Jairo, chi laülaashikai sulu'u tü ekirajüleekat sünain nümüin nümüin: —Ouktüitpa tü püchonkat. Puu'ulaa suulia peenajaain chi Ekirajüikai. Naapapa Jesús nünüiki chi wayuukai, nümakalaka nümüin Jairo: —Nnojo piyo'uja aa'in. Pünouja ne'e tanain süpüla anainjatüin tü püchonkat. Shiasa nüntapa Jesús nipialu'umüin Jairo, eesü wane wayuuirua a'waatüin ma'i shi'iralu'u saalin tü jintutkot. —Nnojo ji'yalajüin. Tü jintutkat nnojotsü ouktüin. Atunküsü ne'e. Nümakalaka Jesús sümüin. Süsirajakalaka tü wayuukolüirua nüka Jesús süka natüjaain saa'u sünain ouktüin shia. Nikerotitkalaka joo Jesús palitchon wayuu ne'e sulu'umüin tü miichikat: Pedro, Jacobo, Juan, oo'ulaka chi süshikai tü jintutkat je tü shiikat. Naapaakalaka joo Jesús sajapü tü jintutkat sünain nümüin sümüin: —Püchijiraa maala, tachee. Süso'iraakalaka aa'in tü jintutkot sünain süsha'walaamaatüin. Shiasa süchikijee tia: —Anasü müleka shikinnüle. —müshi Jesús. Ponusü ma'i joo naa'in chi süshikai je tü shiikat. Otta Jesús: —Nnojo jüküjüin sümüin wayuu süchiki tü taa'inrakat süka tü jüchonkot. —müshi nia namüin. Lucas capítulo 9. Shiasa süchikijee tia, nükotchajaakalaka Jesús na aluwataaushikana 12 sünain nümüin namüin: —Taapüin laülawaa joolu'u jümüin süpüla ayu'laa yolujaa süle'eru'ujee wayuu je süpüla eiyajaa wayuu eekai ayuulin. Ju'una jümata, jiiyajaya wayuu eekai ayuulin. Je ju'una jüküjaiwa sümüin wayuu süchiki nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa. Nnojo jülü'üjüin jüchise, wunu'u jüshepü'üjia, jükatto'uise, jimia, jünneetse je suwala'ata jüshe'in. Je jüntapa sulu'umüin wane pueulo, nnojoleerü jii'iratüin tü miichi jüntakat alu'u palajana. Wane'ippaleerü jüpülee süma'inru'u eein jia sulu'u tü pueulokot. Je müleka nnojoliire kapülain aa'inyüü jia sulu'u wane pueulo, ju'unamaata suulia sünain jo'otojooin tü mmakat sünainjee juu'ui jüma'ichiki. Shiyaawase jümüin: “Nnojotsü wasirüitpain eekai manoujainyeein”, ale saa'in ne'e. No'unakalaka joo na 12 sulu'upünaa tü pueulokat süpüshua sünain naküjain tü nüchikikat chi O'tte'erüikai sümüin wayuu je sünain niiyajüin wainma wayuu. Otta müshia Herodes chi sülaülashikai mma, naapa achikichi Jesús sünain süpüshua tü kasa naa'inrakat sainküin mmakat. —¿Jaraichi eera nia? —müsü naa'in nüle'eru'u süka nnojolüin wanaawain süküjala tü wayuukolüirua nüchiki. —Niataa Juan wowoutisaajüikai oso'iraain aa'in. —müsü waneeirua. —Niataa Elías chi nünüikimaajachikai Maleiwa paala sümaiwa. Eweetüin maa'ulu yaa. —müsü süküjala waneeirua. —Oso'iraataasü naa'in wane eekai nünüikimaajachin Maleiwa paala sümaiwa. —eesü makat. Otta Herodes, sütüma tü naapakat achiki, ni'reekalaka ma'i Jesús: —¿Jaraichi eera chi taapakai achiki? Nnojoinyasa niain Juan nia'aya. Tasho'otira anutpünaachin kasa chia. Majataasü naa'in. Ale'ejüshi joo na aluwataaushikana 12 nünainmüin Jesús sünain naküjain nümüin süchiki tü kasa naa'inrakat sainküin mma. Nümaakalaka joo naya sa'akajee tü wayuukolüirua eemüinre yüütüülin peje sünain wane pueulo kanüliasü Betsaida. Otta tü wattakat saalin wayuu, su'unakalaka nüchiirua Jesús sütüjaapa naa'u sünain nu'unüin. Nürütkaakalaka joo shia süntapa nünainmüin sünain niiyajüin eekai ayuulin je nüküjain namüin süchiki nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa. Shiasa motsopa ka'ikat na 12, süka mo'unüinyülin yaa ne'rüin tü wattakat saalin wayuu, narütkaakalaka nünainmüin Jesús sünain maa: —Ekirajüikalee, yüütüüisü ma'i tü mmakat yaa. Anasü müleka püjütüleirua su'unaiwa sulu'umüin tü pueulokalüirua je sainküin shipia wayuu, nachajaiwa tü neküinjatkat je süpüla eeinjatüle sütunküin. —Jaapa jiakana neküin. Nümakalaka Jesús namüin. Nasouktakalaka nümüin: —5 pan je piama ne'e jime asijuushi eeka wamaa. Ja'itakajee ne'e wo'unüin, wayalajaain shiküin, isasia ne'e wachiki watta ma'i saalin tü wayuukolüirua. Eejana maa aka 5000 tooloyuu saaka tü wayuukolüirua süpüshua sünain mayaawajuuin na jieyuu oo'ulaka na tepichi eejanakana. —Anakaja müleka süikkalaale tü wayuukolüirua sünain ja'raiwalin shikii. Nümakalaka Jesús namüin na nikirajüinkana. Naa'inrüin joo tü nuluwataakat anain naya. Aikkalaashii joo naya napüshua na wayuukana. Naapaakalaka Jesús tü ja'raisükat pan je tü piamasükat jime. Niirakaakalaka iipünaamüin sünain naapüin analu'ut nümüin Maleiwa saa'u. Nüshanaajakalaka joo shia süpüla nottonojüinjatüin na nikirajüinkana süka tü wayuukolüirua. Eküsü süpüshua'ale'eya je emirasü sünainjee. Je süchikijee, okotchijünüsü tü apütaalaakat maa aka 12 katto'ui. Shiasa so'u wane ka'i, aashajaashi Jesús nümaa Maleiwa najuuna na nikirajüinkana. Je süchikijee, nüsakirakalaka joo naya: —¿Jarai taya saashin tü wattakat saalin wayuu? Nasouktakalaka: —“Niataa Juan chi owoutisaajüikai”, müsü waneeirua. “Niataa Elías”, eesü makat. “Oso'iraataasü naa'in wane eekai nünüikimaajachin Maleiwa paala sümaiwa”, eesü makat ne'e. Namakalaka nümüin. —Jama jiakana, ¿jarai taya jaajüin? Nümakalaka namüin. Nüsouktakalaka joo Pedro nümüin: —Pia Cristo, chi nüneekajalakai Maleiwa süpüla o'tte'eraa wayuu. Nüchiajaakalaka joo Jesús naya suulia naküja'alüin süchiki sümüin wayuu sünain niain Cristoin. Nüküjakalaka joo namüin süchiki tü alateetkat namüin: —Tayakai, chi Shipayakai Wayuu, ja'ijaasü müliainjachin taya sünain tayouktünüinjachin natüma na laülaayuushiikana naa'u na judíokana oo'ulaka natüma na laülaayuushiikana na'akajee na sacerdote judíokana oo'ulaka natüma na karalouktamaajanakana. O'utinneechi aa'in taya natüma, je so'u apünüin ka'i süchikijee tia, oso'ire'enneechi aa'in taya. Aashajaashi joo Jesús namüin na nikirajüinkana je sümüin tü wayuukolüirua süpüshua: —Chi wayuu eekai tamaweein, anakaja müleka nnojorule naa'inrüin tü nüchekakat ne'e nümüiwa. Shia anaka alu'u müleka naa'inrüle waneepia tü nüchekakat Maleiwa nüpüleerua sümaa nnojolüin mmolüin sheema o'utinnaa aa'in saa'u noonooin sümaa tanüiki. Chi eekai niyouktüin taya süka naa'inmajiraweein nukuaippa suulia ouktaa, amüloujeerü nukuaippa süpüshua. Otta chi wayuu eekai naapajiraain nukuaippa süpüla ni'yataainjachin tamüin, mayaashije o'utüneechin aa'in sünainjee tia, ayateechi o'tte'ennüin tatüma. Maja'a aka chi eekai niyouktüin taya süka washireein nia, nnojoleerü shiain amülouleerüin ne'e tü nuwashirüinkat sümüiwa, amüloujeerü tü nukuaippakat süpüshua. Chi wayuu eekai nnojolüin kasajachin tayakai, chi Shipayakai Wayuu nümüin, sünain nnojolüin nüküjain tachiki sümüin wayuu süka japülin nia taka, nnojoleechi kasajachin nia tamü'inya tale'ejapa chajee eejee chi Tashikai Maleiwa. Je tantapa, shiimüin sünain warattuuleerüin tü mmakat süka eeinjanain na aapiee nüma'anajeejanakana tamaa. Shiimüin tü tamakat jümüin: Ana'aya ju'utku jia yaakana maa'ulu yaa nnojoleenakana ouktüin süpülapünaa ne'rüin sünain su'ttüin tü aluwatawaakat nütüma Maleiwa. Je mapa süchikijee tia, maa aka 1 semaana, neenajakalaka Jesús apünüinshi na nikirajüinkana: Pedro, Juan oo'ulaka Jacobo, süpüla no'unajanain nümaa namüiwa eemüin wane uuchi süpüla naashajaainjanain nümaa Maleiwa cha'aya. Je chamüin cha'aya, wanaa sümaa nüchuntüin Jesús nümüin Maleiwa, ee'iranajaasü nu'upünaa otta nüshe'in jorojorotsü ma'i maa aka shia juya. Eweena müshia wane piamashii wayuu nünainmüin Jesús, nia Moisés oo'ulaka Elías, na nünüikimaajanakana Maleiwa paala sümaiwa. Kamacherasü ma'i nashe'in sümaa anashaatain ma'i shia süka nantüshin nüma'anajee Maleiwa. Yootüshii naya nümaa Jesús süchiki tü ouktajachin nia cha'aya Jerusalén süpüla keraainjatüin nütüma tü nüchekakat chi Maleiwakai nüpüleerua. Otta müshia Pedro namaa na nütünajunnuukana, yaashii naya sümaa natunkeein ma'i. Shiasa neerutpa no'u, ne'rüin Jesús sünain kamacherain ma'i nüshe'in sümaa kasuuin je sünain warattuulin tü mmakat nü'ütpa'a. Je ne'rüin na piamashiikana wayuu sha'watiraain nümaa. Je wanaa sümaa nu'unüin Moisés nümaa Elías nüma'anajee Jesús, nümakalaka Pedro: —Ekirajüikalee, anasü ma'i süka we'rüitpain tü kasa alatakat wo'upala. Anasü müleka wakumajüle apünüinsü luma, wane püpüla, wane nüpüla Moisés je wane nüpüla Elías. Müshi nümüin Jesús sünain nnojolüin jülüjain naa'in tü nümakat. Wanaa sümaa naashajaain Pedro, eweetalaa müsü wane siruma nünainmüin, neimolojookalaka sütüma süka süntüin na'akamüin. Süsouktakalaka wane pütchi sa'akajee tü sirumakat: —Anii chi Tachonkai, chi taneekajalakai, jüüjüü mata jia sümüin nünüiki. Je kettaapa tü pütchikat, eeshi Jesús nümüiwa namaa na apünüinshiikana nikirajüin. Je nnojoliishii naküjain süchiki tü kasa ne'rakat sümüin wayuu. Shiasa mapa waneemüin ka'ikat, ashakatüshi Jesús saa'ujee tü uuchikat namaa na apünüinshiikana nikirajüin. Napanapajakalaka wayuu watta saalin. Otta na nikirajüinkana, nnojotsü naküjain sümüin tü wayuukolüirua tü ne'rakat. Je sa'akajee tü wayuukolüirua, nu'waatakalaka wane wayuu nümüin Jesús: —Ekirajüikalee, anii tachon ayuuishi, kale'eru'ushi yolujaa. Je wanaa sümaa saapaain nia, a'waatüshi sütüma. O'uchichijaashi sümaa komokoin sütüma süka nüle'eru'uin shia waneepia. Pükaaliijapan süka waneeshichoin chi tachonkai tamüin. Tachuntayaainje namüin na pikirajüinkana shii'iree nayu'leein tü yolujaakat nuulia, isasü nachiki. Nümakalaka Jesús sümüin tü wayuukolüirua süpüshua: —Jiakana manoujainyeekana tanain, jia e'rüliikana wayumüin tamüin, wattairü sümaa ta'atapüin jia shii'iree jünoujeein tanain. Nümakalaka namüin: —Che'era chira püchonkai. Nümakalaka nümüin nüshi chi jintüikai. Je sünain nürütkain chi jintüikai nünainmüin Jesús, apalasijawa'ain müshi, o'uchichijawa'ain müshi sütüma tü yolujaakat. Otta müshia Jesús, nuu'ule'erakalaka tü yolujaakat suulia tü saa'inrakat nüka chi jintüikai. Niiyajakalaka joo nia je naapüin nia nümüin chi nüshikai. Otta tü wayuukolüirua, oponojoosü ma'i saa'in süka shi'rüin tü naa'inrapü'ükat Jesús: —Anashaataleeshia ma'i chi Maleiwa Pülashikai maa. —müshii naya. Naashajaakalaka joo Jesús namaa na nikirajüinkana: —Jülüja jümata jaa'in tü tamüinjatkat jümüin joolu'u. Tayakai, chi Shipayakai Wayuu, aapüneematüichi ekii taya sajapulu'umüin wane wayuuirua. Otta na nikirajüinkana, nnojotsü nayaawatüin aa'u tü nümakat namüin. Nnojotsü ja'yain sulu'u süka nnojolin shii'iyatünüin namüin nütüma. Je eimolojooshii ne'e naya seema nasakirüin nia sünain. A'ülüjiraashii joo na nikirajüinkana Jesús nujuuna sünain jaraleechin miyo'uin na'akajee so'uweena wane ka'i. Shiasa Jesús süka nütüjaain saa'u tü sulu'ukat naa'in nayakana, neenajakalaka wane jintüi no'upala nü'ütpa'amüin. Naashajaakalaka Jesús namüin na nikirajüinkana: —Chi wayuu eekai kamaneein sümüin wane wayuu saa'u nünoujain tanain, maa aka kamaneein taya nümüin jintüikai chii, kamaneeshi nia tamü'inya wanaa sümaa. Je saa'u kamaneein nia tamüin, kamaneeshi nia nümüin chi kajünalakai taya'aya. Chi wayuu eekai kamaneein sümüin wayuu süpüshua, nieechi laülaashika'aya ja'akajee. Nümakalaka Juan: —Ekirajüikalee, eeshi we'rüin wane wayuu ayujashi yolujaa süle'eru'ujee wayuu. Naa'inrüin tia süka shiain kojutüin pünülia nütüma naajüin. Woo'ule'erakalaka nia suulia süka nnojolin wamaajachin nia. Müshi nia nümüin Jesús. —Ketteechiain, chi wayuu eekai nnojolin jü'ünüüin, jüpüshi. —nümakalaka namüin. Shiasa joolu'u süka pejein tü nükaliakat Jesús süpüla ouktajachin otta süpüla niyaleraainjachin iipünaamüin eemüin Maleiwa, o'ttüshi sünain o'unaa Jerusalénmüin süka shiain tü nüchekakat chi Maleiwakai nüpüleerua. Aluwataanüshi wane anülieeirua palajana nütüma süpüla nachajaain atunkülee nüpüla Jesús namaa na nikirajüinkana. Nantakalaka joo na anülieekana eemüin wane pueulo sulu'u tü mmakat Samaria. Je na wayuukana cha'aya, natüjaapa naa'u Jesús sünain cha'walin Jerusalénmüin, mamaneesalii naya nuulia. Otta Jacobo nümaa Juan, natüjaapa saa'u sünain mamaneein tü wayuukolüirua noulia, müshii naya: —Senyotkalee, ¿pücheküin wachuntüin wane siki nümüin Maleiwa süpüla a'ajia tü wayuukolüirua, maa aka nütüma Elías paala sümaiwa? Nujununtaakalaka joo Jesús nanainmüin sünain nüchiaain naya: —Nnojotsü jütüjaain saa'u tü jümakat. Taya, chi Shipayakai Wayuu, nnojoishi taya antüin süpüla to'utirüin saa'in wayuu. Alu'ujasa süpüla to'tte'erüinjatüin shia. O'unüshii joo naya eemüin wane pueulo naata. Shiasa sünain wapulu'uin Jesús namaa na nikirajüinkana, nümakalaka wane wayuu nümüin: —Pümaajeechi taya eepünaale pia. Asouktüshi Jesús nümüin: —Tü walitkalüirua, eesü ishi süpüla eeinjatüle sütunküin. Je tü wuchiikalüirua, kepiasü iipünaa, eere sütunküle. Otta tayakai, chi Shipayakai Wayuu, mepiasai. Aashajaashi joo Jesús nümüin wane'eya: —Joo'uya tamaaiwa pia. Je nünüiki chi wayuukai ni'ipajee: —Senyotkalee, alü'ütsü nükalia chi tashikai süpüla ouktajachin. Anashi tojoitüle nia palajana süpülapünaa to'unüin pümaa. Asouktüshi Jesús nümüin: —Anakaja nayale ojoitüin na püpüshi makana saa'in wayuu ouktüsü saa'u nnojolüin nanoujain tanain. Otta piakai, anashi müleka pu'unüle tamaa, püküjaiwa sümüin wayuu süchiki nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa. Otta wane'eya, müshi nümüin Jesús: —Senyotkalee, pümaajeechi taya. Otta palajana, anashi tapütaale süpüla tü tapüshikalüirua cha'aya tepialu'u. Asouktüshi Jesús: —Müinka naapaale wane wayuu tü aküjaakat süchiki nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa, nnojoleerü nuuntüin naa'inrüin müleka shiale jülüjüin naa'in tü naa'inrapü'ükat paala süpülapünaa naapaain —nümakalaka Jesús nümüin. Lucas, capítulo 10. Shiasa süchikijee tia, nüneekakalaka chi Senyotkai noo'omüin na nikirajüinkana, maa aka 70 noo'omüin na 12kana. Nüjütüin naya nüpüleerua sünain piamawalin naya nütüma sulu'upünaa tü pueulokat süpüshua je sainküin mma süpüshua chaa eemüinjachire nia. Aashajaashi Jesús namaa nama'ichiki: —Wainma wayuu eekai saapeein tachiki tayakai chi O'tte'erüikai. Otta palitchon na yapakana süpüla o'unaa sünainmüin tü wayuukolüirua süpüla naküjüinjatüin tachiki sümüin. Je sükajee tia, jüchunta jümaala nümüin chi Tashikai Maleiwa süpüla nuluwataainjanain na wayuu aküjüinjanakana tachiki namüin. Ju'una jümata, meena aka jia saa'in anneetchein sa'aka unaalü süka taluwataain jia sa'akamüin tü ta'ünüükalüirua. Nnojo jülü'üjüin jünneetse oo'ulaka jükapateetse oo'ulaka shii'iratia jüsapaatse. Je nnojo jüsha'walaain sulu'u wopu sünain yootoo sümaa wayuu. Je jüntapa nama'anamüin wane wayuu, “Kasataalejese saapünüin wane anaa jümüin nütüma Maleiwa”, meena jia namüin. Je na kepiashiikana sulu'u tü miichikat, müleka nacheküle süpüleerua anainjanain naya nütüma Maleiwa, aapüneerü wane anaa namüin. Akaajasa nnojorule nacheküin, nnojoleerü aapünüin shia namüin. Anakaja müleka jutunküle süma'ana tü wayuu jüntakat anainmüin palajana. Nnojoleerü jii'iratüin shia süma'inru'u chain jia sulu'u tü pueulokot. Maa aka nuwalaajünüin wane a'yataai, akaajaa jiakana, anakaja saapünüle tü cho'ujaakat jümüin sütüma tü wayuu jikirajakat. Je jikerolapa sulu'u wane pueulo, müleka kamaneere tü wayuukolüirua jümüin, anashii makatüle jia sümaa jiküin tü aapünakat jümüin. Jiiyaja tü wayuu eekai ayuulin cha'aya. Je jüma namüin na wayuukana napüshua: “Nücheküin Maleiwa süpüleerua juu'ulaain suulia jaainjala süpüla nuluwataainjanain jia”. Je müleka mamaneere tü wayuukolüirua juulia, ju'una nama'anajee sünain jümüin namüin emetut süpa'apünaa tü pueulokot: “Saa'u nnojolüin kasajanain waya jümüin, nia nnojoika kasajachin jümüin Maleiwa. Anashii joolu'u wo'unüle juulia. Otta soto jaa'in sünain sülü'ülüin nükalia chi Maleiwakai süpüla aluwatawaa, meena jia namüin. So'u tü ka'i kasalajaneetkat o'u sümüin saainjala wayuu nütüma Maleiwa, na ayouktakana jünüiki, mülialeweena ma'i naya suuliale'eya tü kaainjaratkalüirua sulujutkat paala tü pueulokat Sodoma. Ayatshi Jesús aashajaain namaa na nikirajüinkana: Tü tamüinjatkat sümüin tü wayuu judíokalüirua cha'aya sulu'u tü pueulokat Corazín oo'ulaka Betsaida, müsü mayaa: Alu'uleeka ma'i jia amülo'uijanaka saaliijee jiyouktüin tanüiki sünain ji'rüin ma'i taa'inrüin wainma kasa anasü nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa. Otta müleka shialeinkaje e'rüin tü wayuu gentilekalüirua sümaiwa paala sulujutkat tü pueulokalüirua Tiro oo'ulaka Sidón, tü kasa anasü taa'inrakat joolu'u ju'upala, mojusüinkaje saa'in saalin saainjala sümaa suu'ulaain suulia. Je so'u tü ka'i süsaleetkat o'u wayuu saainjala nütüma Maleiwa, mülialeweenia ma'i jia suuliale'eya tü kaainjaratkalüirua chajatkat Tiro je Sidón. Je tü tamüinjatkat sümüin tü wayuu judíokalüirua cha'aya sulu'u tü pueulokat Capernaum, müsü mayaa: Süsaleena jiakanaya ayouktakana tanüiki, awalaajüneena jia nütüma Maleiwa jaajüin. Otta nnojoleena awalaajünüin jia, shieerü eeka süsaleenain ma'i jia nütüma. Otta jiakana, tekirajüinkana, chi wayuu eekai naapaain jünüiki, naapaain tanüikiya. Je chi eekai niyouktüin jia, niyouktüin tayakai wanaa jümaa. Je sünain nnojolüin kasajachin taya nümüin, nia nnojoika kasajachin nümüin Maleiwa chi kajünalakai taya. Shiasa mapa süchikijee no'unüin na nikirajüinkana Jesús nüma'anajee na akaratshishiikana nekii, süchikijee naa'inrüin süpüshua tü nuluwatakat anain, ale'ejüshii naya nünainmüin sümaa talatüin ma'i naa'in: —Senyotkalee, saa'u puluwataalain waya, jüüjüüsü wamüin yolujaayaakaije'e ne'e —nümakalaka nümüin. Nümakalaka joo Jesús namüin: —Jüüjüüsü shia jümüin süka tayamülüichipain Satanás chi sülaülashikai. Te'rüin nia nujutuuiwa'aya paala, maa aka saa'in shia juya chajee iipünaajee eejachire nuluwataain paala. Laülaainapa jia tatüma naa'u chi we'ipolokoi. Jüyamüleechi nia. Ja'itaichi pülashin ma'i nia juulia. Nnojoleena jia atuunajünüin nütüma. Meena aka jia naa'in wane wayuu eekai meimolüin sünain waraittaa sa'akapünaa maa'ala je ja'yulu. Nnojo talatüin ne'e jaa'in saa'u jüüjüüin tü yolujaakalüirua jümüin. Talata jia saa'u ayateenain jia nümaa Maleiwa süpüla ka'ikat süpüshua süchikijee ouktaa. Talataleesia ma'i naa'in joolu'u Jesús süka eein chi Naa'inkai Maleiwa nümaa: —Taataa, ta'waajüin pia, pia Aluwataashikai cha'aya iipünaa oo'ulaka yaaya mmolu'u. Tü paa'inrüinjatkat, nnojotsü pii'iyatüin sümüin wayuu eekai kekiin saashin. Pii'iyatüitpa namüin na wayuu kamaneekana pümüin. Talatüitpa ma'i paa'in sütüma tia —nümakalaka. Aashajaashi joo Jesús sümüin tü wayuukolüirua süpüshua: —Chi Tashikai Maleiwa, nüneeküin taya süpüla atüjawaa saa'u kasa süpüshua nütüma. Chi e'raajakai taya, nia ne'e chi Tashikai nümüiwa. Je chi e'raajakai chi Tashikai, taya ne'e, oo'ulaka tü wayuukolüirua eekai tee'iyatüin nia sümüin. Nujununtaakalaka joo Jesús sünain naashajaain ne'e namüin na nikirajüinkana: —Anata'aleesüja'a ma'i tü wayuu eekai shi'rüin tü ji'rakat maa'ulu yaa. Soto jaa'in wane kasa: Wainma na nünüikimaajanakana Maleiwa je na sülaülashiikana mma paala sümaiwa eekai ne'reein ma'i tü kasa ji'rakat, eekai naapeein ma'i tü kasa jaapakat joolu'u. Nnojotsü ne'rüin je nnojotsü naapüin. Je so'u wane ka'i, antüshi wane wayuu no'uluku na karalouktamaajanakana nünainmüin Jesús süpüla asakirayawaa nia shii'iree naapülijüinjachin nia nüsouktapa: —Ekirajüikalee, ¿kasa taa'inrüinjatka süpüla eeinjachin taya nümaa Maleiwa waneepia süchikijee ouktaa? Asouktüshi Jesús: —Pi'raajüin ma'i tü nüshajalakat Moisés. ¿Kasa paa'inrüinjatka saashin? Nüsouktakalaka chi wayuukai: —Tü taashaje'erakat, müsü mayaa: Maleiwa chi Pümaleiwasekai, anashi aire püpüla waneepia süka süpüshua paa'in. Anashi jülüjale paa'in Maleiwa waneepia. Je eesü wane'eya, anasü aire püpüla wayuu süpüshua, maa aka alin pia püpülajiraa, müsü sünüiki tü karalouktakat. Shia'aya ma'i tia, lotüsü pünüiki. Anasü müleka paa'inrüle tia süpüshua süpüla eeinjachin pia nümaa Maleiwa waneepia süchikijee ouktaa, nümakalaka Jesús nümüin. Otta müshia chi wayuukai sütüma isain nüchiki, asoukta ni'ipajee Jesús, nüsakirakalaka nüchikua: —Je sa'akajee tü wayuukolüirua süpüshua, ¿jaralii na aijanaka tapüla paajüin? Nüküjain joolu'u Jesús nüchiki wane wayuu nümüin süpüla nikirajüinjachin nia sünain alinjatüin wayuu süpüshua nüpüla. Eeshi wane wayuu o'unüshi chajee Jerusalénjee chamüin cha'aya Jericómüin. Wanaakalaka nümaa wane wayuuirua ka'ruwarannuu sulu'u wopukot. Saakajüin nükorolo süpüshua sünain süshe'ejüin ma'i nia, sünain su'una'alüin naa'in süpütüin nia ouktapünaain. Shiasa süchikijee tia, nülatakalaka wane sacerdote judío sulu'upünaa tü wopukot eejachire chi wayuukai palastüin. Je ni'raiwa'aya nia, ayakalaashi waneepünaa sa'ata wopukot. Nülatakalaka joo wane wayu'uya nuu'uliwo'u Leví, akaataaja'a chiija'a, ni'raiwa'aya wayuukai palastüin, ayakalaashi waneepünaa sa'ata wopukot. Niweetakalaka joo wane wayuu Samariaje'ewai, nnojoishi judíoin. Alu'ujasa chii, ni'raiwa'aya wayuukai palastüin sulu'u wopukot, nümüliajüin nia naa'inyaka. Nürütkaakalaka nünainmüin sünain nüshorottirüin seita oo'ulaka wiino saa'u tü nüliokot, sünain nüko'oyolüin shia süka kuluulu. No'otokalaka chi mayenshikai saa'u ne'ejena sünain nüntirüin nia sulu'umüin wane atunkülee süpüla naa'inmajüinjachin nia cha'aya. Je mapa wattaamüin süpülapünaa nu'unüin, naapakalaka wane neerü piamasü kanüliasü denario nümüin chi aa'inmajüikai tü atunküleekat, sünain nümüin nümüin: “Anuu tü taapüin pümüin. Jalia tapüla chi wayuukai. Jamaleein müleka cho'ujaale pümüin soo'omüin, pi'itaajeerü ne'e, tawalaajeerü pümüin tale'ejapa”, nümakalaka nümüin. Asakinnüshi joo chi karalouktamaajachikai nütüma Jesús: —Na'akajee na apünüinshiikana wayuu, ¿jarai saa'in pümüin aika apüla chi wayuukai a'yaajünüshikai? Nümakalaka: —Nia chi amüliajakai chi wayuukai —nümakalaka nümüin Jesús. —Pu'una paa'inraiwa eekai müin aka tia —nümakalaka Jesús nümüin. Shiasa mapa nu'unapa Jesús namaa na nikirajüinkana, nojuntapünaakalaka sulu'u wane pueulo eere kepiain wane wayuu kanüliasü Marta je wane shimiirua kanüliasü María süpüla ne'iyouin nia nepialu'u. Nikerotpa Jesús nepialu'umüin, ojoyolaasü María nümülatu'u sünain saapajüin tü nümakat sümüin. Oo'ulaka Marta, yalasü sünain shapaain saa'in sünain aa'inraa wane kasa nüpüla chi ne'iyoukai. Sürütkaakalaka joo Marta nünainmüin Jesús sünain sümüin nümüin: —Senyotkalee, nnojotsüje pi'rüin taya sünain a'yatawaa tamüiwa. Nnojotkalaka püjütayaain tü temiiruakat sünain akaaliijain taya. Asouktüshi joo Jesús: —Tawala Marta, nnojo püshapata aa'in saa'u tü pi'yataainkat. Tü kasa anakat süpüla paa'inraa, shia tü saa'inrakat María, sünain jülüjüin saa'in tü kasa anasü tekirajakat anain. Nnojotsü wanaain sümaa too'ule'eraa shia suulia saa'inrüin tüü. Nümakalaka Jesús sümüin. Lucas capítulo 11. Shiasa so'u wane ka'i, aashajaashi Jesús nümaa Maleiwa. Shiasa kettaapa tü nünüikikat, nümakalaka wane chi nikirajüinkai nümüin: —Senyotkalee, anashii pikirajüle waya sünain aashajawaa nümaa Maleiwa, maa aka nikirajüin Juan na nikirajüinkana. Nümakalaka Jesús namüin: —Meena jia jüchuntapa nümüin Maleiwa. Taata Maleiwa, kojutshaatashi pia watüma. Kasataalejese kojutüin pia sütüma wayuu süpüshua. Kasataalejese püntüin maalü wa'akamüin sünain aluwatawaa. Anakaja müleka paapawaire wamüin weküin süpüla wane'ewai ka'i. Anakaja motüle paa'in tü waainjalakat, maa aka wayakana sünain motüin waa'in süma'üla eekai süma'ülapanain waya. Je nnojo piyüülajüin waya süpüla oo'ulakünaa aa'in. Shia jüchuntiajatka tia nümüin. Aashajaashi Jesús joolu'u namüin nüchikua: —Kaseerü alataka müleka pu'unüle eemüin wane wayuu pa'aleewain sünain achuntaa naa'u süse'eru'upünaa ai, pümataalain nümüin yaa: Tawa'irüin, anashi müleka pujuyaajirüle taya wane apünüinsü pan niküinjatü wane tapüshi nii'iwai antaa wattajee. Akatsa'a nnojolin eein wane kasa tasalijaain niyaalu'u. Eeshi süpüla nüsouktüin yala paülü'üjee sümaa nümüin: Nnojo pike'ejüin taa'in. Eisalaichipa taya. Je atunküshii na tachooinkana, akulajaasü taa'in atamawaa süpüla taapüin pümüin wane kasa. Meechi ne'e pümüin. Ja'itaichi pütünajutüin nia, nnojoleerü naapüin saa'ujee pa'aleewain nia. Naapeerü tü che'ojaakat pümüin saa'ujee pike'ejüin ma'i naa'in süchiirua. Anuu tü tamakat joolu'u jümüin: Anakaja müleka jüchuntüle nümüin Maleiwa waneepia süka süpüshua jaa'in. Maa aka wane wayuu nüchuntüle, aapünaa amüinchi. Maa aka wane wayuu mekeerüle, nünta anain tü nüchajaakat achiki. Maa aka wane wayuu nütaletüle miicho'u, ajutannaa apüleechi. ¿Jamüsü jukuaippa jiakana namüin jüchoonii? Maa aka nüchuntüle pümüin wane jime chi püchonkai, ¿paapeerü wane wüi nümüin? Nnojotta. Jama müleka nüchuntüle wane kaliinashiku, ¿paapeerü wane je'yulu nümüin? Nnojotta. Eereje ne'e wayuuin kaainjaralii jia, atüjashii jia asülajaa kasa anasü namüin na jüchooinkana. Nialeeka'a chi Jüshikai Maleiwa chakai iipünaa, alana'aleeshia ma'i sünain anamiain jümüin. Naapeechi chi Naa'inkai jümüin müleka jüchuntüle nümüin. Shiasa so'u wane ka'i, niyu'lüin Jesús wane yolujaa nuulia wane wayuu. Manüisai chi wayuukai paala sütüma tü yolujaakat. Kanüikkalaka nia shiyu'nnüitpain nuulia. Otta tü wayuukolüirua eejatkat jutkatüin, awatüsü ma'i saa'in süka anaichipain nia shi'rüin. Eekalaka wane wayuuirua na'aka, müshii naya: —Chi kapülainkai atümachirua süpüla ayu'laa yolujaa, nia ne'e Beelzebú chi sülaülashikai tü yolujaakalüirua süpüshua. Otta sünüiki waneeirua süpüla noo'ulaküin naa'in Jesús: —Anashi paa'inrüle wane kasa anasü nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa süpüla watüjaainjachin paa'u sünain chaje'ewalin pia iipünaajee. Nütüjaapa Jesús saa'u tü saashajaakat achiki naa'in na wayuukana, nümakalaka namüin: —Müleka sütkaajiraale wane wayuuirua, aja'lajaajiraweena naya. Je müleka sü'ülüjaale wane wayuu sümaa tü süpüshikat, pa'ünüüwaweerü. Pülashi taya nütüma Beelzebú chi sülaülashikai yolujaa jaashin. Akaajaa Satanás, müleka nujuittirüleje tü yolujaakalüirua sünain nütkaain sümaa, oo'ulaajeechi nia suulia aluwatawaa. ¿Jalaje'ewat saa'in jümüin tü napülainkat na jikirajüinkana süpüla ayu'laa yolujaa? ¿Nütüma Beelzebú? Nnojo, aashin müin. Nayeena nayakana ayaawataka saa'u jalaje'ewalüin tü tapülainkat. Saa'u tayu'lüin yolujaa sütüma nüpülain Maleiwa, jütüjaaitpa aa'u sünain nu'ttüin chi Maleiwakai sünain aluwatawaa wayuu yaa mmolu'u. Nnojotsü süpüla su'luwajünüin nükorolo wane wayuu eekai katsüin, kachajaruutsere oo'ulaka eein naa'in saa'u tü nükorolokot. Alu'ujasa müleka nüntüle wane ka'ruwarai nünainmüin katsüinreein ma'i nuulia, ayamü'nneechi chi wayuukai nütüma. Asünaaneerü tü nüchajaruutsekat najapulu'ujee je tü nükorolokat alü'üjüneerü nüma'anajee sünain amüloulin nuulia. Akaajaa tayaka'iya, süka tayamülüichipain chi yolujaakai, tountüin tayu'lüin yolujaa. Je chi wayuu ayouktajaakai tamaa, te'ipoloshi. Aashajaashi Jesús joolu'u namüin nachikua sünain nikirajüin naya soo'opünaa nüchiki chi nnojoikai ayouktajaain nümaa Satanás: —Wane yolujaa süchikijee shiyu'nnüin nuulia wane wayuu, o'unüsü sainküin mmakat süpüla süchajaainjatüin süchiki eere maa'inyatuulin süpüla sheemeraain. Je müleka nnojorule süntüin sünain eeinjatüle sheemeraain, anasü tale'ejüle tachikua eejatüle paala taya, meerü shia. Je süntapa süchikua nünainmüin chi wayuukai ayu'nnakai oulia paala, sünta anainchi nia sünain nnojolin eein Maleiwa sulu'u naa'in. Sükajee tia, süsaajale'einya joo akaratshisü yolujaairua soo'omüin, alana'aleekalia ma'i sünain mojulaain suulia. Ekerola müsia süpüshua nünain chi wayuukai. Müle'oleejeeria ma'i tü nümüliainkat suuliale'e paala. Otta wanaa sümaa naashajaain Jesús namüin na wayuukana, a'waatüsü wane jierü yaa sa'akajee tü wayuukolüirua: —Anaata'aleesüja'a ma'i tü wayuu kachonkot pia, tü epijakat pia. Asouktüshi Jesús: —Naya müle'oka'a anaa amüin na aapakana nünüiki Maleiwa sünain noonooin sümaa. Sünain wattain ma'i saalii wayuu nünainmüin Jesús, müshi nia namüin: —Jia wayuu eekana maa'ulu yaa, jia kaainjaralii e'rüliikana ma'i wayumüin nümüin Maleiwa, achuntüshii jia taa'inrüin wane kasa anashaatasü nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa süpüla jütüjaainjatüin taa'u sünain cheje'ewalin taya iipünaajee. Nnojoleena toonooin amaa jia. Shia soto jaa'in tü nüchikikat Jonás, chi nünüikimaajachikai Maleiwa nümaiwa, süpüla jütüjaainjatüin taa'u mapeena sünainjee sünain nüjünalain taya Maleiwa. Tü wayuukolüirua Niinije'ewatkalüirua sütüma tü alatakat nümüin Jonás, nayaawata aa'ulu sünain aluwataaushin nia nütüma Maleiwa. Müshi aka tayakai, chi Shipayakai Wayuu, sütüma tü alateetkat tamüin, jiyaawateerü aa'u sünain aluwataaushin taya nütüma Maleiwa. Je soto jaa'in süchiki tü aluwataasükat paala sümaiwa sulu'u wane mma wattajatü cha'aya uuchimüin, antüsü nünainmüin Salomón, chi aluwataashikai sulu'u Israel wanaa sümaa tia, süpüla saapajüinjatüin nünüiki sünain kekiin ma'i nia. Anuu tü tamakat jümüin: So'uweena nükalia chi Maleiwakai wanaa sümaa kasalajanainjatüin saainjala wayuu süpüshua nütüma, meerü jümüin tü wayuukot aluwataasükat: “Alana'aleesia ma'i nujut Jesús nuulia Salomón. ¿Jamüshii jia nnojoliika'aka jaapajeein nünüiki?”. Akaweenia na wayuukana Niinije'ewaliikana, so'uweena nükalia chi Maleiwakai wanaa sümaa kasalajanainjatüin saainjala wayuu süpüshua nütüma, meena jümüin: “Wayakana, oonooshinka sümaa tü nümakat Jonás wamüin sünain woo'ulaainjanain suulia waainjala. Otta müshia Jesús, alana'aleesia ma'i nujut nuulia Jonás. ¿Jamüshii jia nnojoliika'aka joonooin sümaa nünüiki?”, meena naya jümüin. Aashajaashi joo Jesús nüchikua namüin na wayuukana: —¿Jalasü e'itaanüin wane luusa shipejaanüle? ¿E'itaanüsü che'e suupünaa wushu? Nnojo. E'itaanüsü eere süpülee luusa süpüla sünaküinjatüin kasa süpüshua. Otta tü wo'ukot, müsü aka saa'in suwarala luusa, süka we'rüin tü kasa wapüleeruakat sütüma. Müleka anale tü wo'ukot, we'rüin tü kasakat süpüshua sütüma. Akaajatü mo'upa'ale waya, müsatüsü tü mmapa'akat wo'ulu'u. Akaweeria müleka wulere tü jaa'inkat, jüüjüweena jia sünain aa'inraa tü anaakat. Otta müleka yarüttüle jaa'in, shieerü jaa'inraka tü mojusükat. Jalia jia suulia yarüttaa aa'in, suulia nnojolujayaain jaa'inrüin tü anaakat waneepia. Müleka ayatüle wulein tü jaa'inkat sümaa jiyouktüin tü yarüttüsükat, jaa'inreerü tü anaakat waneepia sümüin wayuu. Shiasa süchikijee naashajaain Jesús, eenajünüshi nia nütüma wane fariseo süpüla ekaa nipialu'u. Nu'unakalaka Jesús sünainmüin tü ekawaakat. Nüponojoo amaat chi fariseokai süka nnojolin nu'lojooin najapü Jesús süpülapünaa ekawaa, süka nakuaippain na judíokana tü o'lojowaakat ajapü süpüleerua ekaa, süpüla anainjanain naya nu'upala Maleiwa naashin. Aashajaashi joolu'u chi Senyotkai nümüin: —Jiakana, keisalakana ma'i ne'e sümüin jiitain je jüpülaatse süpüla wuleinjatüin shia. Nnojotkalajasa jiisalajüin jaa'in süpüla wuleinjatüin shia, yarüttüsü ma'i süka jülüjüin jaa'in kasa mojulu'ut waneepia, maa aka kachiirua aa'in washirüü. Maa'insalii jia motokalaka jaa'in chi Maleiwakai sünain nukumalain kasakat süpüshua. Müleka ju'lojoole jajapü, anasü tia. Otta tü nüchekakat Maleiwa süpüleerua wulein waneepia, shia tü jaa'inkat. Müleka kamaneere jia sünain jüsülajüin sümüin wayuu eekai müliain, atüjaaneena aa'u jia sünain wulein jaa'in. Aisha'ajaa, meena jia, süka kasalajaneerüin jümüin tü mojusü jaa'inrakat, sükajee kachekalaatain jia sümüin wayuu sümaa maalin Maleiwa jüpüla. Nnojoishii jia ta'ülüjüin amüin saaliijee jüsülajüin süpüshi ji'yataain nümüin Maleiwa, süka shiain tü nuluwataakat anain Moisés. Nnojoishii jia ta'ülüjüin amüin saaliijee jüsülajüin süpüshi süpana wunu'u eekai ekünaajuulin. Shia sünainjee nnojolin jaa'inrüin süka süpüshua jaa'in tü alana'aleekat sünain anain, maa aka alin Maleiwa jüpüla, je jaa'inrüin tü anakat sümüin wayuu süpüshua. Aisha'ajaa, meena jia süka kasalajaneerüin jümüin tü mojusü jaa'inrakat sünain yaletayaain jaa'in su'upala wayuu. Keejiasü jümüin joyotoo na'ato'u na jülaülayuukana sulu'u tü ekirajüleekat. Je kojuteeshii jia sütüma wayuu eepünaale jia. Aisha'ajaa, meena jia süka kasalajaneerüin jümüin tü mojusü jaa'inrakat sünain ja'alainpalain tü jikirajakat anain na wayuukana. Na aapakana jünüiki, naa'inrüin tü juu'ulakakat napüleerua. Amüloui müshi'iya naya jütüma —nümakalaka Jesús namüin na fariseokana. Nümakalaka joo wane karalouktamaajachi: —Ekirajüikalee, tü pümakat namüin na fariseokana, aisü wamüin wayakanaya. Asouktüshi Jesús namüin: —Jiakana karalouktamaajanakana, aisha'ajaa meena jia süka kasalajaneerüin jümüin tü mojusü jaa'inrakat sünain juluwataain tü wayuukolüirua sünain aa'inraa kasa kapüleesü sümaa nnojolin eeyaain jükaaliijeein naya. Aisha'ajaa meena jia süka kasalajaneerüin jümüin tü mojusü jaa'inrakat sünain kojutuyaain jütüma na nünüikimaajanakana Maleiwa paala sümaiwa. Jaa'inrayaa atachii naya shii'iree “kojutuleeka ma'i naya natüma” sümeein wayuu jümüin. Mayaainje jütüjaain naa'u na jutuushinuukana sünain nayain na o'utirakana naa'in na nünüikimaajanakana Maleiwa, nnojoliyülii jiyouktajaain amaa tü naa'inrakat naka. Müshi paala chi Maleiwakai kekiishikai ma'i: “Tajüteena wane tanüikimaajana oo'ulaka na aluwataaushikana sa'akamüin tü tapüshikalüirua. O'utüneena aa'in waneeirua natüma. Je wane e'nneena amüin natüma saaliijee naküjain tanüiki”, müshi nia. Otta tü kasa jaa'inreetkat naka na wayuukana tajütajanakana jünainmüin kasalajaneerü jümüin, maa'aya aka kasalajaneerüin namüin na jutuushinuukana tü kasa mojusü naa'inrakat namüin napüshua'ale'e na wayuu lotokana akuaippa nu'upala Maleiwa, o'utinnakana aa'in süchikijee sükumajünüin tü mmakat. O'ttüshii nüka Abel nünainmüinre'eya Zacarías, chi o'utinnakai aa'in pasanain sünain tü a'ajüleekat sümaa tü a'waajüleekat. Jia wayuu katakana o'u maa'ulu yaa, shiimüin ma'i tü taküjaitpakat jümüin sünain kasalajaneerüin jümüin jaainjala, tü shikeraajiakat tü kasa mojusü no'ttakat anain na jutuushikanairua. Jiakana karalouktamaajanakana, aisha'ajaa meena jia süka kasalajaneerüin jümüin tü mojusü jaa'inrakat sünain junujulujüin suulia wayuu süpüshua'ale'e tü nikirajakat anain jia Maleiwa. Nnojotsü joonooin amaa nünüiki Maleiwa je jutuunajüin nakuaippa na eekana aa'inreein tü nuluwataakat anain. Je nu'unapa Jesús süma'anajee tü wattakat saalin wayuu, a'ürülajaashii ma'i na fariseokana oo'ulaka na karalouktamaajanakana nümüin. Nüsakirayaain nia shii'iree nantüin sünain wane kasa aapünüinjatkat anainjee nikii. Lucas capítulo 12. Shiasa mapa, outkajaasü wayuu watta ma'i saalin sünain yentaajiraain. Süpülapünaa naashajaain Jesús namaa na wayuukana, aashajaashi nia palajana namaa na nikirajüinkana süpüla nachecherüinjatüin naa'in sünain tü nanoulakat. Jalia jia majayaa aka naa'in na fariseokana piamakana akuaippa saa'u nnojolüin ayatüin natüma tü nekirajakat anain. Na wayuu ashatakana tü nakuaippakat, amülouishii naya sütüma. Je maa'ulu yaa, saa'in namüin na wayuukana oonookana sümaa nanüiki na fariseokana, lotüsü saa'in namüin. Otta so'uweena wane ka'i, shiyaawateerü aa'u wayuu wainma sünain nnojolüin pansaain nanüiki. Tamüshii joo jia: Anakaja lotüle jünüiki waneepia. Ja'itairü jüküjain sümüin wayuu palitchon, kanülieerü sütüma wayuu wainma müleka pansaale tü jünüikikat. Je müleka nnojorule pansaain jünüiki, ayaawatüneena jia sütüma wayuu sünain piamain jukuaippa, maa aka naa'in na fariseokana. Tatünajutümüinyuwaa, nnojo mmolüin jia seema wayuu eekai su'uteein jaa'in. Müleka ju'utünüle aa'in, tü aja'tteetkat, shia ne'e tü ji'irukukot. Nnojoleerü kasain saa'inrüin tü wayuukolüirua jüka süchiki. Taküjeerü joo jümüin jaralin chi mmolüinjachin eema jia. Anakaja niale mmolüin eema jia Maleiwa, nia kapülainka nümüiwa süpüla nu'unirüin jia Hadesmüin eemüin süpülee tü ouktüsükalüirua. Anakaja niale mmoluukain eema. Nnojo motüin jaa'in sünain naa'inmajüin jia Maleiwa waneepia. Eesü süpüla süikkünüin ja'raisü wuchii saa'u piama neerü kachueerachein ne'e, aashi müin. Otta tü wuchiikalüirua süpüshua, nnojotsü juunasüin nütüma Maleiwa. Müshii aka jiakana sünain nnojolüin oo'ulaanüin jümüiwa nütüma, süka alana'aleein ma'i jujut nümüin suuliale'e tü wuchiikalüirua süpüshua. Je sükajee jaa'inmajünüin nütüma Maleiwa, nnojo mmolüin jia seema wayuu eekai su'uteein jaa'in. Müshi taya, chi Shipayakai Wayuu, jümüin: Müleka "Anoujashii waya nünain Jesús", jümüle su'upala wayuu, "Shiimüin sünain nanoujain tanain", meechi taya jüchiki nümüin chi Tashikai Maleiwa chakai iipünaa. "Naya tapüshika'aya", meechi taya jüchiki no'upala na aapieekana nümaajanakana Maleiwa. Alu'usa müleka junujulajüle tachiki su'upala wayuu, "Nnojoishii te'raajüin naya", meechi taya jüchiki no'upala na aapieekana. Ja'itairü mojuin jünüiki tamüin tayakai, chi Shipayakai Wayuu, alatinneerü tia juulia nütüma Maleiwa. Akaajasa müleka ji'rüle wayumüin süka jünüiki nümüin chi Naa'inkai Maleiwa, nnojoleerü alatinnüin tia juulia. Müleka ju'uninnüle eemüin na sülaülakana judío je chi sülaülashikai mma saaliijee jünoujain tanain, nnojo jüshapataain aa'in saa'u tü jüsouktüinjatkat aka namüin. Naapeerü jümüin chi Naa'inkai Maleiwa tü pütchi jüsouktüinjatkat aka wanaa sümaa tia. Je wane wayuu sa'akajee tü wayuukolüirua, müshi nümüin Jesús: —Ekirajüikalee, anashi müleka puluwataale nümüin chi tepayakai süpüla naapüinjatüin tamüin süpüshi tü ni'ipünaakat chi washikai wapüla ouktaiwa'aya nia. Nüsouktakalaka Jesús: —Nnojoishi e'itaanüin taya sünain pütchipü'üin süpüla pümüinjachin tamüin süchiirua tia. Nümakalaka joolu'u Jesús namüin na wayuukana napüshua: —Jalia jia suulia kachiirua aa'in tü washirüükat, tü talateetkat atüma jaa'in. Nnojolüinjatü shiain sükajee koo'omüin jümüin tü jükorolokot. O'ttüshi joo Jesús sünain ekirajaa naya süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma: —Eetaashi wane wayuu washirü. Wainma ma'i süchon tü nüpünajüinkat sulu'u niyüüjase. "¿Jalayai paala tanaajaain tü tapünajüinkat? Che'ojaapaja'a wane süpülajana eeinjatüle shia tanaajaain. Maa", müsü naa'in. Nümakalaka joo chi wayuukai: —Aa, tatüjaaitpa aa'u tü taa'inrüinjatkat. Tawasaje'ereerü miichikat tüü süpüla takumajirüin wane miichiirua eekai miyo'uin suulia, süpüla tanaajüinjatüin süpüshua takorolo je tü tapünajüinkat yaa sulu'u. Je kettaapa tü miichikat, talateerü taa'in sünain maa: "Watta saalin korolo tama'ana joolu'u, tü tepijaajeetkat atüma süpüla wainma juya. Anakaja joolu'u teemeraale sümaa tekaain, sümaa tasaain, sümaa talataa aa'in", meechi taya, müshi chi wayuukai. Otta chi Maleiwakai, meechi nümüin: —Maa'inkaichi aa'in pia. So'u aikat tüü, anteerü ouktaa pümüin. ¿Jaraleerü saa'in pümüin makataka apüla tü pünaajaakat ma'i püpüla? Anuu tü tamakat joo pümüin: Chi eekai kachiirua aa'in tü washirüükat sümaa nnojolüin nüchajaain nüchiki Maleiwa, nnojoleerü kasain ana apüla nümüin tü nuwashirüinkat ouktapa nia. Naashajaakalaka Jesús namüin na nikirajüinkana: —Nnojo jüshapataain aa'in saa'u tü jiküinjatkat katüinjatkat atüma jo'u je saa'u kuluulu ja'atajatkat anainjatkat atüma jiyolojo. Tü talateetkat atüma jaa'in, nnojotsü shiain ne'e tü eküülü katüinjatkat atüma jo'u, nnojotsü shiain ne'e tü kuluulu anainjatkat atüma jiyolojo. Jülüja jaa'in sukuaippa tü wawaachikalüirua. Mapünajüinsat shia je manaajaalasat shia shiküin. Nnojotpaja e'rüin jamü shia süka shikinnüin nütüma Maleiwa. Jialeekaja jiakana, aa'inmajünüshii waneepia nütüma Maleiwa süka alana'aleein jia sünain kojutüin nütüma suuliale'eya tü wuchiikalüirua. Je tü shapawaakat aa'in, nnojoleerü kasain saapüin jümüin süpüla epijawaa. Nnojoleerü aapünüin jümüin tü jiküinjatkat oo'ulaka tü jüshe'injatkat sükajee. Jülüja jaa'in sukuaippa tü süsiikat wüichii sünain anashaatain ma'i tü süno'ukot. Mayaainje nnojolüin a'yataain je nnojolüin saainjüin süshe'in, alana'aleesia ma'i sünain anachonnüin shiyolojo suuliale'eya süno'u nüshe'in Salomón chi washitshaanakai, sülaülashikai mma paala sümaiwa. ¿Jamüsü nnojotka jünoujain sünain jaa'inmajünüin nütüma Maleiwa? Tü süsiikat, anashaatasü ma'i süno'u nütüma Maleiwa, mayaasüje julumaatüin shia sümaa sa'ajünüin mapa. Müshi'iya jiakana, aa'inmajünüshii nütüma suuliale'eya tü süsiikalüirua wüichii. Ashapataasü ma'i naa'in na manoujainsaliikana waneepia saa'u tü neküinjatkat oo'ulaka tü nasüinjatkat. Alu'ujasa jiakana, nnojo jüshapataa aa'in saa'u tia maa aka naa'in nayakana. Soto jaa'in sünain nütüjaain saa'u chi Jüshikai Maleiwa tü che'ojaakat jümüin je naa'inmajeena jia waneepia. Müleka keejiale jümüin niainjachin chi Maleiwakai aluwataain jaa'u, aapüneerü jümüin süpüshua tü che'ojaakat jümüin. Jiakana aa'inmajuushikana tatüma, mmolojüyaa jia sheema ayüülajünaa tatüma. Soto jaa'in sünain nücheküin chi Jüshikai Maleiwa süpüleerua juluwataainjanain wanaa nümaa so'uweena wane ka'i. Anakaja müleka jüikküle süpüshi tü jükorolokot je tü jümünüinkat süpüla jüsülajüinjatüin tü süliakat sümüin wayuu eekai che'ojaain sümüin. Müleka jükaaliijüle wayuu, naapeerü jümüin Maleiwa tü kasa anasü matüjüinkat aja'ttaa, matüjüinkat a'luwajünaa, matüjüinkat ke'ewaa, süka nüma'anain shia Maleiwa chaa iipünaa. Je sükajee tia, acheküsü jülüjain jaa'in tü kasa anasü chakat iipünaa aapünüinjatkat jümüin. Ekirajüshi joo Jesús süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma: Eeshi wane wayuu o'unüshi sünain wane mi'iraa shikiira ka'wayuusee. Nüpütüin na nüchepchiakana nipialu'u süpüla eeinjatüin naa'in süpüla nüle'ejapa. Pejesü nashe'in na'üttaa süpüla na'anaamaatüinjatüin. Chuwatsü natüma naramparase waneepia. Eesü ma'i naa'inrua nüpüla chi nalaamainkai süpüla neerulamaatüinjatüin tü so'ukot miichi napüleerua nüntapa. Anakaja müle aka jia naa'in na achepchieekana sünain ja'atapüin taya so'u tü ka'i tale'ejüinjatkat o'u jünainmüin. Eeshi süpüla tale'ejüinjachin süse'eru'upünaa ai je wattachon maalü. Anakaja müleka keraajüle jia tapüla. Chi laamakai taküjakai achiki jümüin, süka eein naa'in na nüchepchiakana nüpüla, talataleesia ma'i naa'in namaa. Na'atakalaka süshe'in achepchiee nünain. Nüikkaajireetkalaka na nüchepchiakana süpüla ekaa je niitanakalaka neküin. Soto jaa'in wane kasa: Wane wayuu nipiajachi, müleka nütüjaaleje saa'u tü ka'i nüntajachikat o'u wane ka'ruwarai, nnojoireeja'a süpüla nütunküinjachin suulia nikerolüin chi ka'ruwaraikai. Müinjana jiakana, anashii müleka keraajüle jia sümaa eein jaa'in tapüla tayakai, chi Shipayakai Wayuu, süka tale'ejüinjachin tachikua jünainmüin so'uweena wane ka'i matüjaajuukat aa'u jütüma. Nüsakirakalaka Pedro: —Senyotkalee, tü püküjaitpakat achiki wamüin, püküjain joo wamüin wamüiwa. Je sümüinjattaapa wayuu süpüshua. Asouktüshi chi Senyotkai: —Na'akajee na achepchieekana taküjakana achiki, aneekünüshi wane aa'inmajüi, chi eekai kekiin ma'i, chi tütükai sünain tü aluwataanakat anain nia. Nia nekiipü'üinjachikai na waneeinnua süpüla ekiraa naya. Je nüle'ejapa chi nülaamainkai, talateerü ma'i naa'in nümaa müleka ayatüle naa'inrüin süpüshua tü ni'itaakat nüpüleerua. Shiimüin tü tamakat jümüin: E'itaaneechi nia nütüma chi nülaamainkai süpüla laülaain saa'u süpüshua'ale tü kasa eekat nüma'ana. Je müleka nnojorule jüüjüüin nia sümüin nünüiki chi nülaamainkai, müleka: “Nnojoleechi antamaatüin chi talaamainkai nüchikua”, nümataarüle ne'e sünain emi'ijawaa oo'ulaka sünain eperuwawaa je sünain ni'yaajüin na achepchieekana wanaa nümaa, na tooloyuukana otta na jieyuukana. Antalaa meechia chi nülaamainkai so'u wane ka'i nnojotkat na'atapüin o'u nia. Süsala meechia nia nütüma. Ni'ikajaajeechi nia na'akamüin na eekai ne'rüliin wayumüin namüin nalaamain eere ne'rüin müliaa napüshua. Chi wayuu eekai nütüjaain saa'u tü nüchekakat chi Maleiwakai nüpüleerua, anakaja müleka naa'inrüle waneepia tia. Je chi aapünakai amüin kasa wainma süpüla ni'yataainjachin nümüin Maleiwa, acheküshi naa'inrüin süpüshua tü e'itaanakat nüpüla. Jiakana judíokana, nüchepchiakana Maleiwa, atüjaakana saa'u tü nuluwataakat anain, müleka nnojorule jaa'inrüin tü nüchekakat jüpüleerua je nnojorule eein jaa'in sünain tü ka'i tale'ejüinjatkat o'u, mülieena ma'i jia nütüma Maleiwa süsalajee tia. Akaajasa wane wayuu eekai nnojolüin nütüjaain saa'u tü nuluwataakat anain Maleiwa, müleka kaainjarale nia, jiatteerü tü nimüliainkat süsalajee tia. Nüküjakalaka Jesús namüin na nikirajüinkana süchiki tü alatüinjatkat namüin na eekai nanoujain nünain. Yapashi taya süpüla ouktaa sünainjee tayouktünüin sütüma wayuu wainma. Te'rüin tamüliala wanaa sümaa ta'atapüin tü takaliakat süpüla ouktaa. Wane'ere'eya suu'ulaain toulia kettaapa takalia. Kasataalejese su'ttüin maalü tü takaliakat. Je jiakana anoujashiikana tanain, ayouktüneena jiakanaya wanaa tamaa. Aluwataaushi taya saa'in jümüin süpüla achiawaa wayuu atkaasü yaa mmalu'u. Nnojoishi süpülajachin taya tia. Süpülajachi mojujiraainjatüin wayuu tatüma saaliijee tü taa'inrakat je tü tekirajakat anain. Süchikijee ka'ikat tüü, ne'ipoleena na anoujashiikana tanain na manoujainsaliikana. Sulu'u wane miichi eere eein wayuu maa aka ja'rai, a'ülüjeena na apünüinshiikana namüin na piamashiikana, je na piamashiikana namüin na apünüinshiikana. A'ülüjeechi wane wayuu nümüin chi nüchonkai, je chi nüchonkai nümüin chi nüshikai. A'ülüjeerü wane wayuu sümüin tü süchonkot, je tü süchonkot sümüin tü shiikat. A'ülüjeerü wane wayuu sümüin tü sa'ütkat, je tü sa'ütkat sümüin tü niikat chi su'wayuusekai. Nümakalaka joo Jesús sümüin tü wayuukolüirua wattakat saalin sünain nüchiajaain naya: Jiakana, müleka ji'rüle sükojojooin tü sirumakat wopujeekana, jalia, a'iteesü juya, mamaatüshii jia. Shiimüin sünain sü'iteerüin. Otta müleka ji'rüle tü jouktaikat sünain suwataain, jouktale'ulajana waya, müshii jia. Shiimüin sünain saja'lajaain juya sütümajee tia. Jiakana, piamakana o'upünaa, kayaawaseshii jia sümüin tü jouktaikat oo'ulaka tü sirumakat. ¿Jamüsü nnojotka'a jiyaawatüin saa'u kasain tü taa'inrakat maa'ulu yaa? Jaapa tü tamüinjatkat joolu'u: Müleka kaainjarale pia nuulia wane puwala, acheküshi pütüjamaatüin pünüiki nümüin süpülapünaa nuluwataain wane pütchipü'ü pünainmüin suulia kojutajüin püpüleerua. Akaajaa jiakana, jiyaawata jümaala saa'u sünain che'ojaain jümüin anajiraain jia joolu'u nümaa Maleiwa. Lucas, capítulo 13. Arütkaasü joolu'u wane wayuuirua nünainmüin Jesús süpüla naküjain nümüin süchiki wane wayuuirua judío Galileaje'ewalii na o'utünakana aa'in. Wanaa sümaa naapüin tü namünüinkat nümüin Maleiwa süpüla ouktaa saa'u naainjala, o'utüna aa'inchii naya nütüma Pilato, chi sülaülashikai mma. Nümakalaka Jesús: Saa'in jümüin, ouktüshii naya süka sülana'aleein naainjala noulia na waneeirua. Nnojotsü sükajeejatüin tia. Kaainjalasü wayuu süpüshua. Tamüshii paala jia: Müleka nnojorule jiyaawajaain suulia jaainjala, amülouleenia ne'e jia waneepia maa aka amüloulin na wayuukana. Je soto jaa'in na wayuu 18kana sujuttakana aa'u tü torre kanüliakat Siloé. Saa'in jümüin, ouktüshii naya süka alana'aleein naainjala noulia na waneeirua chakana Jerusalén. Nnojotsü sükajeein tia. Kaainjalasü wayuu süpüshua. Tamüshii paala jia tachikua: Müleka nnojorule jükatalaain suulia jaainjala, amülouleenia ne'e jia waneepia maa aka amüloulin na wayuukana. Ekirajüshi joo Jesús süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma. Münüsü pütchikat tüü sümüin tü wayuu nnojoliyütkalia akatalaain suulia saainjala. Eesü wane wunu'u kanüliasü higuera apünajuushi sulu'u niyüüjase wane wayuu. Je so'u wane ka'i, antüshi chi wayuu kayüüjaseshikai süpüla asü'ütaa süchon tü wunu'ukot. Machonkalaka shia nüpüla. Nümakalaka joo nümüin chi aa'inmajüikai tü niyüüjasekat: Apünüinchi taya juya sünain tantawalin yaamüin shii'iree asü'ütaa süchon tü wunu'ukot. Machonsat shia waneepia. Anakaja müleka püshottüle shia süpüla püpünajüin wane wunu'u jeket shii'iraka, nümakalaka nümüin. Nüsouktakalaka joolu'u chi aa'inmajüikai saa'u: Wa'iraa, anasü müleka woo'ulaale paala shia süpüla wane juya. Tapoteerü ekiiru'upünaa süpüla tejitüin kaa'ulachaa, kama'a aneerüle sütüma. Müleka kachonle shia, woo'ulaajeerü. Akaajasa nnojorule, washotteerü, nümakalaka chi aa'inmajüikai. Ekirajüshi Jesús sulu'u wane ekirajülee so'u tü ka'i neemeraakat o'u na judíokana. Shiasa sulu'u tü ekirajüleekat, eejatü wane wayuu ayuuisü 18 juya. Jokotüsü shia sünain waraittaa süka yolujaasirüin shia. Shiasa ni'rapa Jesús tü wayuukot, neenajakalaka shia nünainmüin sünain nümüin sümüin: Maachee, anaitpa joo pia suulia tü ayuuliikat. Ni'itaakalaka najapü saa'u. Lotolo'o müsüja'a tü wayuukot sünain waraittaa sümaa su'waajüin ma'i Maleiwa. Otta chi laülaashikai sulu'u tü ekirajüleekat, jashichishi ma'i nia nümüin Jesús süka anain nütüma wane wayuu so'u tü nakaliakat sünain eemerawaa. Nümakalaka chi sülaülashikai sümüin tü wayuu eejatkalüirua: Eesü aippirua ka'i wa'yataainjatkat o'u. Acheküsü anta wayuu süpüla eiyajünaa so'u ka'ikalüirua tia. Nnojotsü anain jüntüle so'u ka'i weemeraakat o'u, süka shiain a'yatawaa tü eiyajünaakat. Nüsouktakalaka chi Senyotkai nümüin: Piakai piamakai o'upünaa, ¿kasa paa'inraka so'u tü ka'i weemeraakat o'u? ¿Nnojotsüjasa ji'yataain sünain taashin pütüma püpüliise sümaa püsachirat süpüla asaa wüin so'u sükalia tü eemerawaakat? Shiale'e aka jietkat tü nuu'uliwo'ukat Abraham 18kat juya sünain kapüü nütüma Satanás süka wane ayuulii, anasü cheje waapüle taashii sümüin suulia tü ayuuliikat mayaainje sükaliain tü eemerawaakat. Japüisü tü nü'ünüükalüirua Jesús sütüma tü nümakat nümüin chi laülaashikai. Otta tü wayuu eejatkalüirua, talatüsü ma'i saa'in sütüma tü kasa naa'inrakat süka anashaatain ma'i shia. Nüsakirakalaka Jesús na wayuukana: —¿Jamüsü saa'in jümüin tü nukuaippakat Maleiwa sünain aluwatawaa? Tü nuluwataayakat Maleiwa, müsü aka saa'in sukuaippa sü'ü tü mostaza münakat. Mayaainje jo'uuchooin ma'i shia wanaa sümaa süpünajünüin, miyo'u tü suu'uliakat süsotapa. Müsia nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa, mayaainje palitchooin wayuu anoujasü joolu'u, wainmeerü so'uweena wane ka'i. Nüsakirakalaka joo naya nachikua: —¿Jamüsü saa'in jümüin nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa? Tü nuluwataayakat Maleiwa, müsü aka saa'in sukuaippa tü oolojiakat pan ejitünakat sütüma wane wayuu sa'aka jariina. Mayaainje wainmain tü jariinakat, oolojoosü süpüshua sütüma tü ejitünakat sa'aka. Müsia nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa, mayaainje palitchooin wayuu anoujasü joolu'u, wainmeerü so'uweena wane ka'i. Sünain nu'unüin Jesús Jerusalénmüin, ajuntawaishi sulu'upünaa tü pueulokalüirua wopulu'ukat süpüla nikirajüinjatüin tü wayuukolüirua. Nüsakinnakalaka nütüma wane wayuu: —Senyotkalee, ¿palitchon ne'e tü o'ttoosajatkalüirua? Asouktüshi Jesús nümüin: —Chi eekai nnojolin nünoujain tanain, nnojoleechi ountüin ekerolaa chamüin eere nuluwataain Maleiwa. Wainmeerü wayuu mekerolüinkat, mayaainje nekeroleein, süka nnojolin shiimüin tü nanoulakat. Chi shiimüinkai sünain anoujaa, müshi aka saa'in wane wayuu eekai shikerolüin sulu'upünaa wane so'u miichi eekai moulin. Je jiakana, jalia jia suulia mekerotüinjaa. Nala wayuu eekai nnojolin shiimüin sünain nanoujain, müshia aka naa'in wane wayuuirua antakana sa'wai süchikumüin süsürünnüin wane miichi. Ja'itaina neenaküin chi nipiajachikai anooipa'ajee süka süpüshua naa'in: “Waa'iraa, peerülo wapüleerua miicho'ukot”, asoukta meechia ne'e namüin: “Nnojoliishii jia te'raajüin. Nnojoishii tatüjaain aa'u jalaje'ewalin jia”. “Soto paa'in, ekaapü'üshii waya pümaa, asaapü'üshii waya pümaa je waapapü'üin tü pikirajakat anain waya sainküin mma”, meena naya nümüin. “Jiakana kaainjaraliikana, ju'una yaajee toulia. Nnojoliishii jia te'raajüin. Nnojoishii tatüjaain aa'u jalaje'ewalin jia”, meechi ne'e namüin. Meena na manoujainsaliikana so'uweena wane ka'i sünain na'yalajüin ma'i saaliijee mekerotirujüin chamüin eere nuluwataain Maleiwa. Ne'reena ne'e wattajee Abraham nümaa Maleiwa chaa eere nuluwataain, oo'ulaka Isaac je Jacobo, oo'ulaka na nünüikimaajanakana Maleiwa napüshua. Mojeerü ma'i naa'in süka nnojolin nountüin nekerotüin süpüla eeinjanain naya cha'aya namaa. Jaralii na ekeroleenakana nünainmüin Maleiwa eere nuluwataain, nayeena na shiimüinkana sünain anoujaa, na chaje'ewaliikana wiinnaajee, waapünaajee, palaapünaajee oo'ulaka uuchijee. Ekeroleena napüshua chamüin süpüla eeinjanain naya nümaa Maleiwa sünainmüin wane ekawaa miyo'u eenakünakat apüla naya. Ja'itaina joolu'u maa'ulu yaa mojutüin na anoujashiikana sütüma wayuu, ekeroleena naya nüma'anamüin Maleiwa so'u ka'ikat tia. Akaajasa na manoujainsaliikana, mayaashiije kojutüin naya sütüma wayuu maa'ulu yaa, nnojoleena kasajanain nümüin Maleiwa so'u ka'ikat tia. Wanaa sümaa tia, antüshi joo wane na fariseokana nünainmüin Jesús süpüla maa nümüin: —Nu'utee aa'inchi pia Herodes chi sülaülakai mma. Acheküshi pu'unamaatüin yaajee yaa nuulia. Nüsouktakalaka Jesús namüin: —Ju'una jümaiwa nümüin chi e'rüliaakai aa'in wayumüin sünain isayülin apünüin ka'i ne'e süpüla taa'inrüin süpüshua tü aneekünakat apüla taya. Ayateechi taya joolu'u sünain tojuittirüin yolujaa je sünain teiyajüin wayuu. Nnojoishi taya oo'ulaainjachin suulia wane'ere'eya keraain süpüshua tü aluwataanakat anain taya. Tatüjaa aa'ut sünain tanteechin Jerusalénmüin, süka nnojolüin süpüla ouktajachin wane nünüikimaajachi Maleiwa, maa aka taya, sa'atalu'u Jerusalén. Jülüjakalaka naa'in Jesús tü wayuukolüirua eekat sulu'u Jerusalén sünain nümüin mayaa: —Aituwala ma'i jia wayuu Jerusalénje'ewaliikana, o'utakana naa'in süka ipa na nünüikimaajanakana Maleiwa aluwataaushikana jünainmüin. Kee'ireepü'üsü ma'i taa'in taa'inmajüin jia, maa aka saa'inmajüin süchon wane kaliina. Otta jiakana, jiyouktajaa maalü tia. Sükajee tia, nnojoliinapa kasajanain jia nümüin Maleiwa. Müshi taya joolu'u jümüin jia manoujainsaliikana tanain: Nnojoleechi taya ji'rüin tachikua wane'ere'eya jümaleepa'a tamüin: Anata'aleeshija'a ma'i chi nüjünalakai Maleiwa. Lucas capítulo 14. So'u tü ka'i neemeraakat o'u na judíokana, eenajinnüshi Jesús sünain wane ekawaa nipialu'u wane wayuu fariseo kojutkai sütüma wayuu. Je cha'aya, eeshii na nü'ünüükana Jesús nüpüla süpüla natüjaain naa'u müleka niiyajüle so'u tü ka'i eemeraanakat o'u. Shiasa eekalaka wane wayuu ayuuishi nüpüla Jesús, shütüsü ma'i nütüna otta nüsa'a. Nüsakirakalaka joo Jesús na fariseokana je na karalouktamaajanakana ekaakana nümaa: —Naashin Moisés, ¿anasü eiyajaa wayuu so'u süka'iya tü eemerawaakat, nnojottaapa anain shia? Nayasa na wayuukana, ko'utakalaka naya. Neenajakalaka joolu'u Jesús chi ayuuishikai nünainmüin süpüla niiyajüinjachin nia. Nüjütakalaka nia süchikijee. Nüsakirakalaka joo Jesús na wayuukana: —¿Jameerü müleka sujutuule wane jüpüliise sulu'u wane ishi sükalio'u tü eemerawaakat? Je müleka shiale ojutuuin jüsachiratsü, ¿nnojoleerü jiyu'lamaatüin ja'itainjee sükalio'uin eemerawaa? Otta na wayuukana, ko'uko'uchi naya süka isain nachiki nasouktiajatkat. Ni'rapa Jesús na wayuukana antakana sünain tü ekawaakat sünain naikkajaain pejesü nünain chi eenajitkai naya shii'iree kojuteein naya sütüma wayuu, nikirajakalaka naya süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma. Müshi nia namüin: —Müleka peenajinnüle sünain shikiira wane ka'wayuusee, nnojo püikkalaain yaa peje nünain chi ka'wayuuseshikai shii'iree kojuteein pia sütüma wayuu. ¿Jameechi müleka nüntüle wane wayuu püchiiruajee eekai kojutüin ma'i sütüma wayuu puulia? “Anakaja müleka püsü'nnaale nüpüleerua”, müneechi pia nütüma chi eenajitkai pia. Japüi meechia pia süka asha'wale'ennaa sa'aka wayuu eekai yaain shi'rajüsüin ne'e tü ekawaakat. Shia anaka alu'u püikkalaale palajana sa'aka tü e'rajüsükalüirua ne'e. Arütka'a meechia pünainmüin chi eenajitkai pia sünain nümüin pümüin: “Walee, jalaichi püikkalaaiwa yaa nü'ütpa'a chi ka'wayuuseshikai”. Kojuteechikalaka pia sütüma süpüshua tü ekaasükalüirua sükajee tia. Soto jaa'in wane kasa: Chi eekai kee'ireein naa'in kojuteein sütüma wayuu, nnojoleechi kojutüin, japüleechi ne'e. Alu'ujasa chi eekai nnojolin müliain naa'in shii'iree kojutaa, nieechi kojutka'aya. Naashajaakalaka joolu'u Jesús nümüin chi wayuu eenajitshikai: —Müleka peenajirüle wayuu süpüla ekawaa pipialu'u, nnojo peenajirüin na püpüshikana ne'e namüiwa, na pütünajutümüinyakana ne'e oo'ulaka na wayuu washinnuukana kepiakana pü'ütpa'a ne'e, süka ke'icheerüin pümüin natüma tü ekawaakat paala pipialu'u. Naya peenajira na mojushiikana, na matünasaliikana, na eekai masa'ain je na eekai mo'uin. Anata'aleeshija'a ma'i pia sükajee tia. Ja'itaina nnojolin ke'ichin pümüin natüma, nia Maleiwa awalaajüneechika atüma pia so'uweena tü ka'i naso'iraweetkat o'u naa'in na wayuu anashiikana no'ulu'u. Je shiasa sütüma tü nümakat Jesús, nüsouktakalaka waneeshia chi ekaashikai nümaa: —Anata'aleejeechija'a ma'i chi wayuu eekai neenajinneechin sünain tü ekawaakat chamüin eere nuluwataain Maleiwa. Nikirajakalaka joolu'u Jesús na wayuukana süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma süpüla nii'iyatüinjatüin namüin jaraliinjatüin nümaain Maleiwa chamüin eere nuluwataain. Müshi nia namüin: —Eetaashi wane wayuu. Neenajitkalaka wainma wayuu nipialu'umüin süpüla wane ekawaa miyo'u so'u wane ka'i. Je kettaapa tü eküütkat, nüjütakalaka waneeshia chi nipiuunasekai nanainmüin na eenajiruushikana paala. “Jalaina jümaala, kettaaitpa tü eküütkat jüpüla”, nümakalaka namüin. Nayasa'a na eenajiruushikana napüshua, oo'ulaa'aya müshii naya suulia o'unaa. “Ayalajüichipa taya wane yüüja, chaa waika'a taya analaain sümüin. Makatajachikalaka taya suulia o'unaa sünainmüin tia ekawaakat”, müshi wane. Je nünüiki wane: “Ayalajüichipa taya wane pa'a poloosü, chaa waika'a taya ekirajüin shia. Mo'unüinyeechi taya sünainmüin tia ekawaakat”, müshi nia. Je nünüiki chi wane: “Isaitpa tachiki o'unaa süka ka'wayuuseichipain ne'e taya”. Nüle'ejakalaka chi nipiuunasekai süpüla nüküjain nümüin chi nülaamainkai süchiki tü wayuukolüirua sünain mantüinjanain naya. Naashichijaakalaka ma'i joo chi nipiajachikai sütüma tia: “Pu'una mata sainküin miichi je chametkaaralu'upünaa süpüla shiain peenajüin tü mojusükalüirua. Peenaja wayuu eekai matünain, eekai mo'uin je eekai masa'ain”, nümakalaka nümüin chi nipiuunasekai. Je nüle'ejapa chi nipiuunasekai: “Aluwataashikalee, taa'inrüitpa tü puluwataakat anain taya. Otta tü pipiakat, nnojoliilia shia wotüin”, nümakalaka nümüin. Asouktüshi joolu'u chi nülaamainkai: “Pu'una mata joolu'u sulu'upünaa tü wopukot süpüshua, sainküin mmakat süpüshua süpüla pükotchajüin wayuu eekai eein ne'e süpüla wotüinjatüin tü tepiakat sütüma. Akaajaa tü wayuu eenajinnakalüirua paala tatüma, nnojoleerü pikerotirüin shia sünain tü ekawaakat yaa tepialu'u saa'u mantüinyeein paala naya”, müshi nümüin chi nipiuunasekai. Kettaasü nünüiki Jesús sünain nikirajüin na wayuukana. Nu'unakalaka joo Jesús sünain eein wayuu watta saalin nümaa. Nujununtaakalaka joo süpüla aashajawaa sümaa tü wayuukolüirua sünain maa namüin: —Wane wayuu eekai ni'itaain naa'in sünain anoujaa tanain, müleka niyouktüle müliaa je ouktaa taa'ujee, mojushii süpüla tekirajüin nia. Süka jamüin, wane tekirajüin, alinjachi taya nüpüla süka süpüshua naa'in nouliale'eya nüshi, nii, nu'wayuuse, nüchooin oo'ulaka na nuwalayuukana. Meena aka maalinkai naya nüpüla saa'u tayain alin ma'i nüpüla. Chi wayuu eekai niyouktalaa nümüin taya ni'rapa müliaa sümaa mmolu'u sheema o'utinnaa aa'in tanainjee, nnojoishi wanaain sümaa niainjachin wane tekirajüin. Jameechi pia, müleka pükumajeere wane miichi eekai anashaatain ma'i, acheküsü jülüjüin paa'in palajana sünain je'rainjatüin sujuittaka aa'u tü miichikat, suulia saja'laja'alaain pünneetse süpülapünaa kettaain shia, suulia shiajüin eein ne'e tü süpülajanakat miichi sümüiwa. “Isasü nüchiki keraainjatüin nütüma tü miichikat o'ttakat paala”, maa meeria tü wayuukolüirua pümüin sünain shime'erainpalain pia. Saa'in pümüin, wane sülaülashikai mma kama'anakai ne'e 10000 surulaat, eeshi süpüla nujuittüin sünain atkawaa nümaa chi nü'ünüü kama'anakai 20000 surulaat. Acheküsü jülüjüin naa'in palajana müleka nükanajeechire chi nü'ünüükai. Müleka niyaawatüle saa'u sünain nnojoleechin nükanajüin, acheküshi nuluwataainjachin wane wayuu anülieein süpüla achuntaa anaawaa nnojolüiwa nüntüin chi nü'ünüükai nünainmüin süpüla atkawaa. Aka'aya jukuaippa jiakana wane'ewaire jukua. Acheküsü jülüjüin jaa'in palajana tü nüchekakat jüpüleerua Maleiwa. Müleka nnojoliire yapain jia süpüla jaawalüin süpüshua tü juwashirüinkat süpüleerua a'yatawaa tamüin, je müleka nnojoliire yapain jia süpüla müliaa je süpüla ouktaa taa'ujee, mojushiisü süpüla tekirajüin jia. Nikirajakalaka joo Jesús nüchikua süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma: Anasü ma'i tü ichiikat süpüla eichiijaayaa. Otta müleka me'ejüle, nnojoleerü kasain saamüin sümüin wayuu. Ojotünüsü ne'e anooipa'a süka nnojolüin anain süpüla ekünaa je süpüla shiküin mürüt. Akaajaa chi wayuu eekai nnojolüin noonooin sümaa tanüiki, nnojoleerü kasain naamüin tamüin. Chi eekai nüshateein tanüiki, anasü müleka jülüjüle naa'in —nümakalaka Jesús namüin. Lucas 15. Je so'u wane ka'i arütkaashi wane wayuuirua nünainmüin Jesús süpüla aapajaa nünüiki. Na kaainjaraliikana naashin na fariseokana, maa aka na okotchajüliikana neerü nümüin chi sülaülashikai mma. Otta na fariseokana oo'ulaka na karalouktamaajanakana, ejejiraashii naya sünain namüin: —Taa'u, mojusü ma'i naa'inrakat chira wayuukai. Kamaneeshi namüin na kaainjaraliikana. Otta ekaashi joo nia nama'aya. Otta Jesús, süka nütüjaain saa'u jülüjakat naa'in, nikirajakalaka na wayuukana süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma. Müshi nia namüin: —¿Jarai wayuu yaa ja'akajee? Müleka kamünüinre nia 100 anneerü je machikitaarüle waneesia sünainjee, nüpüteerü tü süpüshikat, tü 99. Chaa süpa'a tü anooikat süpüla o'unaa sünain achajawaa süchiki tü machikisatkat. Je wane'ere'eya nuu'ulaain suulia achajawaa, nüntapa sünain. Je nüntapa sünain, ni'itaain shia nünülo'upünaa sünain talatüin ma'i naa'in. Je nüntapa nipialu'umüin, neenakeerü tü nütünajutümüinyuukalüirua oo'ulaka tü wayuukolüirua kepiasükat nü'ütpünaa sünain maa namüin: “Talata jaa'in wanaa tamaa süka ja'yaitpain wane ta'anneetse machikisat paala”. Tamüshii paala jia: Aka'aya na aapieekana chaa iipünaa, talatüshii ma'i naya nümaa wane wayuu kaainjarai, maa aka na yaakana tamaa, müleka nükatalaale suulia naainjala. Talatüshii ma'i naya nümaa suuliale'e sümaa tü 99 wayuu eekai müin aka jiakana fariseokana, jia nnojoliikana mojuin aa'in saalin jaainjala saa'u anashiin jia no'ulu'u Maleiwa jaajüin. Ayatshi Jesús sünain ekirajaa sünain maa namüin: —Müin aka eere wane jierü yaa ja'aka, müleka kanneetsere shia 10 dracma, machikitaarüle suulia 1 dracma, nnojotsü süpüla suu'ulaainjatüin shia. Acheküsü süpüla süchuwajaainjatüin süramparase süpüla süchajaamaatüin süchiki süka wane awareejia süpa'apünaa tü shipiakat süpürale'e suu'ulaain süntapa sünain. Je süntapa sünain, seenakeerü tü sütünajutümüinyuukalüirua oo'ulaka tü wayuukolüirua kepiasükat sü'ütpünaa sünain maa namüin: “Talata jaa'in wanaa tamaa süka ja'yaitpain wane tanneetse machikisat paala”. Tamüshii paala jia: Aka'aya na aapieekana chaa iipünaa, talatüshii ma'i naya nümaa wane wayuu kaainjarai müleka nuu'ulaale suulia naainjala. Ayatshi Jesús sünain ekirajaa sünain maa namüin: Eetaashi wane wayuu oo'ulaka piamashii nüchooin tooloyuu nümaa. So'u wane ka'i, naashajaataalakalaka chi emülieekai nümaa chi nüshikai: “Taataa, paapa pümata tamüin joolu'u tü tapatseinjatkat pütüma”, nümakalaka nümüin. Otta chi nüshikai, naapa nümüsüja'a tü nükorolokot namüin na nüchooinkana wane'ewai nakua. Shiasa mapa tia, nu'unakalaka chi emülieekai sulu'umüin wane mma wattamüin sümaa süliapala tü kasa nüsülajakat chi nüshikai nümüin. Je nüntapa chamüin cha'aya, naja'ttirüin tü nünneetsekat süpüshua sünain tü kasa eekai nücheküin naa'inree, müshi aka maa'inkai naa'in sümaa. Shiasa mapa wanaa sümaa saja'lajaain tü nünneetsekat nuulia, aisü ma'i jamü sümüin tü wayuukolüirua chakat kepiain cha'aya süka nnojolüin sü'itüin juya. Je chi jima'aikai, o'ttüshi nia sünain müliaa sütüma jamü. Nüchuntakalaka a'yatawaa nümüin wane wayuu chaje'ewai cha'aya sulu'u tia mmakat. Nuluwataanakalaka nütüma sünain ekajiraa tü nüpüülüksekalüirua. Aisü ma'i jamü nümüin süka nnojolüin saapünüin eküülü nümüin. Nikeetaa amüinrü joo tü su'lojooyokot tü shikakat tü püülükalüirua nütüma. Niyaawajaakalaka joo aa'in chi jima'aikai mapa saalin ouktüin ma'i nia jamü. Müsü joolu'u naa'in: “Ouktajaicheje ne'e taya sütüma jamü. Otta nipiuunaseirua tashi, emirashii ma'i naya waneepia. Anainja'a tojuittüle yaajee, tale'ejaiwa nünainmüin tashi tamaiwa nümüin: Taataa, kaainjalashi taya nuulia chi Maleiwakai je puuliaya. Nnojoin mmata müin aka taya wane püchon. Anakaja müleka pipiuunasere ne'e taya”, meechi. Nu'unakalaka joo chaje'eya nünainmüin chi nüshikai. Ni'rakalaka joo chi nüshikai nia nüpanapa seiwa'aya ka'yatajee. Nuwataakalaka nüpanapa. Nüko'ojooin nünain je nüpesojüin nia süka nümüliajüin nia naa'inyaka. Nümakalaka chi jima'aikai: “Taataa, kaainjalashi taya nuulia chi Maleiwakai je puuliaya. Nnojoin mmata müin aka taya wane püchon”. Nümakalaka joo chi nüshikai namüin na nüchepchiakanairua: “Jüsaaja jümata tü tashe'in anasükat ma'i süpüla ja'atüinjatüin nünain oo'ulaka wane tasüttiijase. Ji'itaa sünain najapü oo'ulaka wane asapaatsee, ja'ata sünain nuu'ui. Je jüsaaja jümata wane paa'achon eekai kaüsüin ju'utaiwa naa'in, wekaaiwa, wemi'ijaaiwa naa'u chi tachonkai. Paala nia, maa'awashi toulia, je joolu'u ja'yaichipa”, nümakalaka. No'ttakalaka joo sünain emi'ijaa. Otta chi nipayakai wanaa sümaa tü mi'iraakat, chashi nia a'yataain sulu'u tü niyüüjasekat. Je nüntapa miichipa'amüin, naapüin kaasha'ira saa'u tü yonnokot. “¿Kasaajü tü mi'iraakat?”, nümakalaka nümüin wane nüchepchia chi nüshikai. Asouktüshi chi achepchieekai nümüin: “Niaichi yalaka ale'ejüin chi pümüliakai, chajee wattajee sünain katüin no'u. Otta chi püshikai, nu'utirüin naa'in wane paa'achon kaüsüshi süpüla nimi'ijirüinjachin naa'u”. Naashichijaakalaka joo chi epayaakai sütüma tia. Niyoukta achiküle ekeroloo sünainmüin tü mi'iraakat. Otta chi nüshikai, nujuittaakalaka joo nünainmüin süpüla nüchuntüin nümüin shii'iree nimi'ijiraweein namaa. Nüsouktakalaka joolu'u chi nüchonkai: “Pipiuuna saa'inchi ma'i taya sünain taa'inrüin waneepia süpüshua tü puluwataakat anain taya. Je nnojoishi aapüichin pia tamüin wane kaa'ulachonyaakaije ne'e süpüla temi'ijia namaa tatünajunnuu. Shiasa joo naa'u chi püchonkai, aja'laje'etkai tü puwashirüinkat puulia sünain jieyuu maa'insat, pu'utirüin naa'in wane paa'achon kaüsüshi saa'u nüle'ejüin pünainmüin”. Asouktüshi joo chi nüshikai: “Tachee, tamaashi pia waneepia. Je süpüshuale tü kasa tama'anakat, pükorolo piakai. Otta joolu'u, emi'ijireeshii waya süka talatüin waa'in saa'u nüle'ejüichipain chi pümüliakai. Paala nia, maa'awashi toulia, je joolu'u ja'yaichipa”, nümakalaka chi nüshikai nümüin. Kettaasü nünüiki Jesús sünain nikirajüin na wayuukana. Lucas capítulo 16. Ekirajashi joo Jesús na nikirajüinkana süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma, müshi nia namüin: —Eejachi paala wane wayuu washirü oo'ulaka wane aa'inmajüi tü nuwashirüinkat. Je so'u wane ka'i, niyoojünakalaka achiki chi aa'inmajüikai sütüma wayuu nümüin chi nülaamainkai: “A'luwajünüsü tü puwashirüinkat nütüma”, müshii naya. Neenajakalaka chi nülaamainkai chi aa'inmajüikai sümaa nümüin: “¿Jamüsü tü taapakat püchiki? Püküja pümata tamüin süchiki tü paa'inrakat süka tü tawashirüinkat. Too'ule'ereechi pia joolu'u suulia a'yatawaa tamüin”. Shiasa mapa tia, naashaje'etkalaka naa'in chi aa'inmajüikai: “¿Kaseerü ta'yataaka anain süchikijee nuu'ule'erüin taya chi talaamainkai suulia a'yatawaa nümüin? Müleka ta'yataale sulu'u wane yüüja, aja'tteerü taa'in. Je müleka tojulijüle, wane japülii tia. Ajüüsa paajüin, tatüjaaitpa aa'u tü taa'inrüinjatkat joolu'u süpüla takaaliijünüinjachin sütüma wayuu süchikijee too'ule'ennüin suulia tü ta'yataainkat”. Neenakakalaka joo nünainmüin na wayuu kojuyaalakana nuulia chi nülaamainkai wane'ewai nakua. Nüsakirakalaka chi palajachikai: —¿Jera pujuyaala nuulia chi talaamainkai? Asouktüshi nia: —Kojuyaalashi taya seite maa aka 100 laata nuulia. Nümakalaka joo chi aa'inmajüikai nümüin: —Anuu tü karaloukta pujuyaalamaajatkat. Pii'irata pümata shia süpüla puwalaajüin ne'e 50 laata nümüin. Nüsakirakalaka chi wane'eya: —¿Jera pujuyaala piakai nuulia chi talaamainkai? Asouktüshi nia: —Kojuyaalashi taya maiki maa aka 100 toleeka nuulia. Nümakalaka joo chi aa'inmajüikai nümüin: —Anuu tü karaloukta pujuyaalamaajatkat. Pii'irata mata shia süpüla puwalaajüin ne'e 80 toleeka nümüin. Je niasa'a chi nülaamainkai sütüma ni'rüin nia sünain tütüin ma'i sünain tü nukuaippakat, kaa'ushi naa'in mayaasüje nu'luwajüin tü nuwashirüinkat. Nikirajakalaka joo Jesús na nikirajüinkana sulu'uje'ere'eya tü naashajaaitpakat achiki namüin. Müshi nia namüin: —Tü manoujainsatkalüirua maa'ulu yaa, alana'aleeshiija'a sünain tütüin suuliale'eya tü anoujasükalüirua. Tamüshii paala joo jia: Anakaja müleka tütüle jiakanaya sünain jaa'inrüin tü anasükat sümüin wayuu süka jünneetse, süpüla alinjanain jia süpüla wayuu wainma. Je ja'itakaja saja'lajaajeerüin tü jünneetsekat so'uweena wane ka'i, na akaaliijuushikana jütüma, nayeena eeka jümaa chaa iipünaa nümaa Maleiwa süpüla ka'ikat süpüshua. Ayatüshi Jesús sünain nikirajüin na nikirajüinkana: —Müleka jaa'inrüle tü aluwataanakat anain jia, mayaainje malaacheein shia, aneeküneena jia süpüla jaa'inrüinjatüin kasa anashaatasü. Maa'aya aka müleka nnojorule mojuin jaa'in saaliijee jaainjala müleka ju'luwajüle wane kasa eekai jayain, nnojoleerü mojuin jaa'in saaliijee ju'luwajüin wane kasa eekai kojutüin. Je jiakana tekirajüinkana, müleka nnojoliire jaa'inrüin tü aluwataanakat anain jia nütüma chi wayuu ji'yataakai amüin, nnojoleena aneekünüin jia nütüma Maleiwa süpüla ji'yataainjanain nümüin. Je müleka matüjüinre jia süpüleerua jaa'inmajüin tü nuwashirüinkat chi jülaamainkai maa'ulu yaa, nnojoleerü aapünüin kasa anasü jümüin nütüma Maleiwa so'uweena wane ka'i. Maa aka kojutaatüle piamashii laama nütüma chi a'yataaikai sünain alin nüpüla wane je sünain maalin nüpüla chi wane, meechi aka Maleiwa jütüma müleka shiale kachiiruain jaa'in tü washirüükat nuuliale'eya. Otta na fariseokana naapapa tü nüküjakat Jesús namüin na nikirajüinkana, neme'erainpalashi nia süka nayain kee'ireein aa'in washirüü waneepia. Naashajaakalaka joo Jesús namüin: —Nnojotsü mojuin jaa'in saaliijee jaainjala. Süka shiain ne'e anain o'ulu'u jia wayuu, otta chi Maleiwakai, nütüjaa aa'u tü jukuaippakat süpüshua. Mayaashiije kojutüin jia sütüma wayuu, nüleejeena jia Maleiwa. Ayatüshi Jesús asouktüin namüin na fariseokana süka nayouktüin tü nikirajakat anain. Müshi nia namüin: —Je sümaiwa paala, nnojoliiwa'aya niweetüin Juan sünain aküjaa tachiki sümüin wayuu, ekirajuushi na jutuushikana sütüma tü nüshajakat Moisés oo'ulaka natüma na nünüikimaajanakana Maleiwa. Otta joolu'u, süchikijee niweetüin Juan, aküjünüsü sümüin wayuu sainküin mmakat süpüshua süchiki nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa. Ja'itaina manoujain jia tanain, eesü wayuu wainma eekai kee'ireein saa'in ekerolaa chamüin eere nuluwataain Maleiwa. Juu'ulaa suulia jiyouktüin tü tekirajakat anain. Soto jaa'in wane kasa: Tü mmakat je tü kasa chakat iipünaa, aja'lajaweerü so'u wane ka'i. Otta tü nünüikikat chi Maleiwakai ashajünakat paala nütüma Moisés, nnojoleerü aja'ttüin, nnojoleerü aja'ttüin waneeshika'iyaajee no'u pütchi sünainjee. Maa aka tü nuluwataakat anain chi Maleiwakai sünain müin mayaa: Chi eekai nuu'ulaain suulia nu'wayuuse, müleka ka'wayuusere nia nüchikua, kaainjalashi suulia tü palajatkat nu'wayuuse. Je kasalajaneerü nümüin nüma'üjaain sümaa tü jeketkat nu'wayuusein. Akaajaa chi wayuu ka'wayuusekai tü jierü oo'ulaaushikat, kaainjalashi nia'aya, je kasalajaneerü nümüin nüma'üjaain sümaa tü jierü oo'ulaaushikat. Süka na'waataain na fariseokana sulu'u anashin no'ulu'u na wayuukana, aküjashi joo Jesús süchiki wane wayuuirua piamasü, müshi nia: Eetaashi wane wayuu washirü. Kashe'inshi nia wane kuluulu anashaatasü kanüliasü lino. Anashaatasü ma'i niyolojo sulu'u. Je süka washirüin ma'i nia, emi'ijashi waneepia. Je so'ulu'u tü nipiakat, e'ikünapü'üshi wane wayuu mojushi kanüliashi Lázaro süpüla nujulijainjachin nüpütaain chi washitkai, süka müliain nia jamü. Yaaka atachi nia. Je antüsü erüirua nünainmüin süpüla she'erujaain tü nütoukta yaakasükat. Shiasa mapa, ouktüshi chi ajulijapü'ükai. Sükajee nüchooin Maleiwa, nüsaajünakalaka nü'ütpa'amüin Abraham sütüma wane aapieeirua nüma'anajeejatü Maleiwa. Otta müshia chi washitkai, ouktüshi nüchiiruajee. Nojoitünakalaka. Sükajee nnojolin nüchooin Maleiwa, nüsaajünakalaka sulu'umüin süpülee tü ouktüsükalüirua kanüliakat Hades. Müliakalaka ma'i joo chi washitkai cha'aya. Niirakaakalaka chaa watta sünain ni'rüin Abraham otta müshia Lázaro nü'ütpa'a. —Taata Abraham —müshi joo chi washitkai nümüin—, anashi müleka pümüliajüle taya. Müliashi ma'i taya sütüma tü sikikat. Püjüta tamüin Lázaro yalajee nücholotiraiwa najapü shiroku wüin nüchü'ttaiwa süpa'a tayee —nümakalaka. Asouktüshi Abraham: —Tachee, soto paa'in anapü'üin ma'i pia sulu'u puwashirüin kataiwa'aya po'u. Otta müshia Lázaro, müliapü'üshi. Nnojotpü'üsü kasain eein nüma'ana. Otta joolu'u talatüitpa naa'in yaa'aya. Otta müshia piakai, pi'rüin joolu'u müliaa. Je mojushiisü süpüla sülatüin wayuu chajee yaamüin yaa. Maa aka mojushin alataa yaajee chamüin cha'aya, süka eein wane ishi jerutshaatain ma'i yaa pasanain wanain. Nümakalaka joo chi washitkai nümüin Abraham: —Taataa, tachuntüin pümüin süka süpüshua taa'in. Puluwataa pümata Lázaro chaa nipialu'umüin chi tashikai, eere eein ja'raisüirua tawalayuu süpüla nüchiaain naya suulia nantajüin yaamüin sa'akamüin watta saalin müliaa —nümakalaka. Asouktüshi Abraham: —Eesü nama'ana tü ashajuushikat nütüma Moisés je natüma na nünüikimaajanakana Maleiwa paala sümaiwa. Anasü jülüjüle naa'in tü naashajaakat achiki —nümakalaka. —Taata Abraham, nnojotsü nanoujain tü nüküjakat achiki. Akaajasa müleka su'unüle nanainmüin wane wayuu eekai süso'iraain aa'in süchikijee ouktaa, ayaawajaweena naya süpüla noo'ulaainjatüin suulia naainjala. Nüsouktakalaka Abraham: —Müleka moonooinre naya sümaa nünüiki Moisés je nanüiki na nünüikimaajanakana Maleiwa, meena ne'e moonooin sümaa sünüiki wane wayuu eekai süso'iraain saa'in süchikijee ouktaa —nümakalaka nümüin chi washitkai. Kettaasü joolu'u nünüiki Jesús namüin na fariseokana. Lucas capítulo 17. Aashajaashi joo Jesús namaa na nikirajüinkana sünain nikirajüin naya, müshi nia: —Eejeerü waneepia wayuu eekai naainjireein jia kasa mojusü. Otta naya, kasalajaneerü namüin tü naa'inrakat. Anashii müleka nojutinnüle shirokumüin tü palaakat sünain kanutpünaain wane ipa miyo'u suulia naainjirüin jia kasa mojusü. Anakaja eere jaa'in sünain aa'inmajirawaa wane'ewai jukua. Müleka naa'inrüle chi puwalakai kasa mojusü pümüin, anashi müleka püchiajaale nia. Je müleka nuu'ulaale suulia, anasü müleka motüle paa'in shia. Ja'itaichi kaainjalain nia puulia wainmatua, maa aka akaratshitua süpüla wane ka'i, müleka nüntüle akaratshitua pünainmüin sünain mojuin ma'i naa'in saaliijee tü naa'inrakat pümüin, anasü müleka motüle paa'in shia. Namakalaka joo na aluwataaushikana nümüin chi Senyotkai: —Anakaja müleka pükaaliijale waya süpüla koo'omüinjatüin sütsüin tü wanoulakat. Asouktüshi Jesús: —Müleka jünoujale tanain, ja'itai nnojolüin katsüin joolu'u tü jünoulakat, jaa'inreerü tü kasa isakat süchiki wayuu, maa aka jümataarüle paala sümüin wane wunu'u eekai laktain: “Anakaja piyu'laale yaajee shirokumüin palaakat”. Ayu'laajeerü shia sütüma jünüiki. Ayatshi Jesús ne'e ekirajaa na nikirajüinkana sünain nümüin namüin: —Müleka kachepchiale jia, ¿eeshii süpüla jümüin nümüin chi jüchepchiakai nüle'ejapa sulu'ujee tü jiyüüjasekat oo'ulaka süchikijee arüleejaa shiale: “Pikerola, püikkalaa pükaaiwa”? Nnojo. Shieerü eeka ne'e jümüin nümüin: “Pii'iranaja pümata püshe'in pü'lakajaaiwa teküin tekamaataiwa. Otta ekeeshi pia tachikuwain kettaapa süchiki teküin”. Je süchikijee tia, nnojotsü süpüla jaapüinjatüin analu'ut nümüin saa'u naa'inrüin tü juluwataakat anain nia. Aka'aya jiakana jüpüshua, süchikijee jaa'inrüin tü aluwataanakat anain jia nütüma Maleiwa, anakaja jümüle: “Waya nüchepchiakana Maleiwa, nnojotsü jaralüinjatüin aapüin analu'ut wamüin, süka shiain waa'inrüin ne'e tü nuluwataakat anain waya”. Kettaasü joo tü nümakat Jesús namüin na nikirajüinkana. Sünain nu'unüin Jesús Jerusalénmüin, ojuittüshi nia sulu'ujee tü mmakat Galilea, ekerotshi sulu'umüin Samaria. Je nüntapa sulu'umüin wane pueulo, eejana nüpüla wane wayuuirua 10, aja'tta atachii, sha'washa'watshii ka'yata nuulia, na'woorolaakalaka emetut: —Jesús, Ekirajüikalee, anashi müleka pümüliajüle waya, piiyaja waya —namakalaka. Shiasa ne'rapa Jesús naya, —Ju'una jii'iyataiwa nümüin chi sacerdotekai sünain suu'ulaaitpain tü ayuuliikat juulia —nümakalaka namüin. Je sünain no'unüin, ashatüsü tü natakat. Otta müshia waneeshia wane wayuu Samariaje'ewai, nnojoishi judíoin. Saa'u ni'rüitpain sünain anain tü nütakat, ale'ejüshi nia nünainmüin Jesús. Nu'waajüin chi Maleiwakai sünain emetuluin nünüiki. Je nüsapainyo'ukashi nia nümülatu'umüin Jesús sünain naapüin wane miyo'ushaata analu'ut nümüin. Nümakalaka joo Jesús namüin na wayuukana nümaajanakana: —Mataashii polooshiikai naya sünain neiyajünüin. ¿Jalasü tü mekietsatsükalüirua nüpüshi? Je chi ale'ejaakai tanainmüin sünain nu'waajüin chi Maleiwakai, nnojoishi judíoin, wayuu naatajai. Otta nümüin chi wayuukai, müshi Jesús: —Püsha'wala pu'unaiwa. Anaichipa pia saa'u pünoujain tanain. So'u wane ka'i, nasakirüin Jesús na fariseokana sünain joujaleechin o'ttüin Maleiwa sünain aluwatawaa. Asouktüshi Jesús: —Tü naa'inrakat chi Maleiwakai, naa'inrüin süka naa'in. Nnojotsü sükajatüin jüsakirüin sünain. Je “anii nia sünain aluwatawaa” oo'ulaka “icha'a nia sünain aluwatawaa”, nnojoleechi münüin. Jütüjaa jümata naa'u chi Maleiwakai sünain nüntüichipain sünain aluwatawaa maa'ulu yaa, süka tantüichipain ja'akamüin. O'ttüshi joo Jesús nüchikua sünain ekirajaa na nikirajüinkana sünain nümüin namüin: —Meena jia so'uweena wane ka'i: “Kasataalejese we'rüin chi Shipayakai Wayuu sünain nüle'ejüin”. Otta tamüshii paala jia: Nnojoleechi ji'rüin taya sünain ale'ejaa so'u tia. Je tü wayuukolüirua, meerü shia jümüin: “Jiiraka, cha'a chi Shipayakai Wayuu cha'aya”. Oo'ulaka: “Jiiraka, anii nia ya'aya”. Nnojo ju'unüin shi'ipajee tia sünain jüchajaain tachiki. Süka jamüin, maa aka tü shiyaakat juya shi'rakat wayuu süpüshua amachetaain chaa sirumatu'upünaa, akaweechia tayakai, chi Shipayakai Wayuu, tale'ejapa. Shi'reechi wayuu süpüshua. Otta palajana, e'itaanüshi taya süpüla müliainjachin ma'i sütüma tü wayuu judíokalüirua eekai sülerajüin taya maa'ulu yaa. Soto jaa'in nüchiki Noé. Tü wayuukolüirua, nnojoliiwa'aya no'otooin Noé sulu'umüin tü anuakat, ee'eraashii ne'e naya sünain nnojolin jülüjain naa'in tü naainjalakat. Je mapa no'otoopa Noé sulu'umüin tü anuakat, a'itüsü tü juyakat sünain miyo'uin ma'i shia süpüla ouktajatüin tü wayuukolüirua süpüshua'ale eekai nnojolin nümaain Noé sulu'u tü anuakat. Akaweeria takalio'u tayakai, chi Shipayakai Wayuu, wanaa sümaa tanteechin tachikua. Maa'aya aka nükalio'u chi wayuu kanüliakai Lot paala sümaiwa, chi kepiapü'ükai sulu'u tü pueulokat kanüliakat Sodoma. Eeshii na wayuukana sünain emi'ijawaa, sünain ayalajawaa kasa, sünain oikkawaa, sünain apünajaa oo'ulaka sünain aainjaa miichi. Nnojotsü jülüjüin naa'in tü naainjalakat. Je süchikijee nujuittüin Lot sulu'ujee tü pueulokat, ajunuujaasü iipünaajee wane siki maa aka saa'in ipalira chuwachuwatsü süpüla su'utajatüin saa'in süpüshua tü wayuu kepiasükalüirua sulu'u tia pueulokat. Maa aka tü wayuukolüirua sümaiwa paala sünain nnojolin jülüjüin naa'in tü naainjalakat, meeria tü wayuukolüirua so'uweena tü ka'i teweeteechikat o'u tayakai, chi Shipayakai Wayuu. Chi wayuu eekai joyotüin sheemioshi tü nipiakat so'u ka'ikat tia, anakaja nnojoire nikerolüin paülü'ümüin süpüla nükotchojoin nükorolo. Otta chi wayuu eekai ni'yataain sulu'u niyüüjase, anakaja nnojoire nüle'ejüin nipialu'umüin süpüla asaajaa nükorolo. Soto jaa'in süchiki tü nu'wayuusekat Lot. Nojuittapa sulu'ujee Sodoma, o'utinna aa'inrü shia nütüma Maleiwa saaliijee shiirakain süchikua sümüin tü sükorolo süpütakat sulu'u tü pueulokot. Chi wayuu eekai jülüjüin naa'in waneepia tü nükorolokot süpüla naa'inmajüin je süpüla najapulu'uin shia, amülouleerü süpüshua. Alu'usa chi eekai naapüin nukuaippa süpüla ni'yataainjachin tamüin, ja'itasü amüloulin süpüshua tü nükorolokot sünainjee tia, aapüneerü nümüin kasa anasü tatüma nnojotkat amülouleerüin. Je so'uweena tü ka'i teweeteechikat o'u, eejeena piamashii wayuu atunküin sulu'u wane miichi. Tamaweechi wane oo'ulaka wane tapüteechi. Eejeena piamashii jieyuu sünain amoliinajaa. Tamaweerü wane oo'ulaka wane tapüteerü. Eejeena piamashii wayuu sünain a'yatawaa sulu'u nayüüjase. Tamaweechi wane oo'ulaka wane tapüteechi. Nümakalaka Jesús namüin na nikirajüinkana. —Senyotkalee, ¿jameena aka na makatakana? —müshi naya nümüin. Asouktüshi Jesús: —Müleka sükotchojoole wane samuluirua, atüjaana aa'u sünain ouktüin wane kasa. Lucas capítulo 18. Ekirajüshi joolu'u Jesús na nikirajüinkana süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma shii'iree nachecherüinjatüin naa'in sünain achuntaa nümüin Maleiwa waneepia. Müshi nia namüin: Eetaashi wane wayuu pütchipü'ü kepiashi sulu'u wane pueulo. Manoujainsai nia nünain Maleiwa je pülainchi ma'i nia suulia wayuu. Oo'ulaka sulu'u tü pueulokot, eesü wane wayuu ouktaa wayuuset. Antawaisü nünainmüin chi pütchipü'ükai sünain: “Anasü pükaaliinjai taya sünain ama'ünajaa nümüin chi ta'ünüükai”, sümüin nümüin. Niyouktajakalaka joo shia. Masütaajukalaka joo shia sünain achuntaa nümüin. Shiasa so'u wane ka'i, saa'u wainmatuairüin sükua tü jietkat nüma'anajee, müsü naa'in: “Aisha, shike'ejakai che maa'in taya weinshi tü wayuukot. Müinrüinja'a shia sümaa shike'era. Anainja taa'inrüle sümüin tü süchuntakat tamüin. Mayaashije manoujain taya nünain Maleiwa je mamaneein taya suulia wayuu”, müsü naa'in chi pütchipü'ükai. Soto jaa'in nüchiki chi pütchipü'ü pülakai aa'in suulia wayuu. Mayaasüje niyouktajüin paala tü wayuukat, nükaaliijüin shia mapa süka shike'ejüin ma'i naa'in waneepia. Otta müshia chi Maleiwakai, ¿nnojoleena nükaaliijüin waya aneekuushikana achuntakana nümüin waneepia so'uka'i sa'wai? Shiimüin sünain nükaaliijeenain waya noulia na wa'ünüükana. Jiakana müliakana natüma na jü'ünüükana, shiimüin tanüiki jümüin. Yapashi chi Maleiwakai süpüla nükaaliijüin jia waneepia. Otta müshia jiakana, müleka ayatale jia sünain jaa'inrüin tü nuluwataakat anain, katsüinjeerü jaa'in sünain anoujaa so'uweena tü ka'i tale'ejeechikat o'u taya chi Shipayakai Wayuu. Aashajaashi joo Jesús sümüin tü wayuu eekai pülain saa'in suulia wayuu. Na wayuu anakana saa'in namüin no'ulu'u Maleiwa, nikirajüin joo naya süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma. Ekerotshii piamashii wayuu sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa süpüla achuntaa nümüin. Wane fariseo oo'ulaka wane akotchajüin neerü nümüin chi sülaülashikai mma. Asha'walaashi chi fariseokai sünain naashajaain nümaa Maleiwa sünain nu'waataain sulu'u nukuaippa. Müshi nia: “Maleiwakalee, taapüin pümüin analu'ut saa'u nnojolüin müin aka taya saa'in wayuu wainma sünain ka'ruwaralüin, sünain mojulaain, je sünain ama'üjawaa sümaa wayuu nnojotkat na'wayuusein otta nnojoikai su'wayuusein. Je anayaawatshija'a taa'u sünain nnojolüin müin aka taya naa'in chi akotchajüikai neerü. Aamajüshi taya pümüin waneepia piantua so'u semaanakat shii'iree talateein pia tamaa. Je tasülajüin pümüin polo'owai sünainjee tü polookot shikii süpüshi tü ta'yataainkat”. Otta chi akotchajüikai neerü, yalashi nia sha'watüin ka'yatalu'u nuulia chi fariseokai. Jepitüshi nia sünain nüshe'ejüin naa'into'u süka mojuin ma'i naa'in saaliijee naainjala: “Maleiwakalee, wayuu kaainjarai taya. Anakaja müleka pümüliajüle taya”, nümakalaka. Saa'u nümüin joo chi wayuukai, anajiraaichipa nümaa Maleiwa. Akaajasa chi fariseokai, ale'ejüshi nipialu'umüin sünain nnojolin anajiraain. Chi eekai yaletayaain nukuaippa su'upala wayuu, nnojoleechi kasajachin nümüin Maleiwa. Alu'ujasa chi eekai nnojolin yaletayaain naa'in, kojuteechi nütüma. So'u wane ka'i, antinnüsü wane tepichiirua nünainmüin Jesús süpüla ni'itaain najapü naa'uirua sümaa nüchuntüin nümüin Maleiwa naa'u. Otta na nikirajüinkana, ne'rapa tia, nachiajaakalaka tü wayuukolüirua. Otta müshia Jesús, nüchuntakalaka namüin na wayuukana nantirüin na tepichikana nünainmüin nachikua. Nümakalaka joo namüin na nikirajüinkana: —Ketshi'iya na tepichikana nantaiwa tanainmüin. Maa aka nakuaippa na tepichikana sünain nnojolin kaa'in toulia, müinjatia nakuaippa tamüin na ekeroteekana chaa eere nuluwataain Maleiwa. Tamüshii paala jia: Chi wayuu eekai nnojolin müin aka naa'in na tepichikana sünain nanoujain tanain, müichia nnojolin ekerotüin eere nuluwataain Maleiwa. Nürütkaakalaka nünainmüin Jesús wane wayuu aluwataashi sünain nüsakirüin nia: —Ekirajüikalee, pia anamiakai, ¿kasa taa'inrüinjatkat süpüla eeinjachin taya nümaa Maleiwa waneepia? Asouktüshi Jesús: —¿Jamüshi “pia anamiakai” pümakalaka tamüin? Waneeshia Maleiwa niain anamiain. Aashin pütüjaain aa'u tü nuluwataakat anain Maleiwa, makat mayaa: Nnojo püma'üjaain sümaa wayuu nnojotkat pu'wayuusein otta nnojoikai pu'wayuusein. Nnojo pu'utüin saa'in wayuu. Nnojo pu'luwajüin sükorolo wayuu. Nnojo püküjüin alawaa süchiki wane wayuu. Kojutüinjatü pütüma püi je püshi. Müsü tü pütchikat. —Taa'inratüjütsa'aya tia süpüshua'ale'eya tepichiiwa'aya taya, ja'itakaje maa'utpünaa yaa —nümakalaka nümüin Jesús. Sütüma tü nümakat chi wayuukai, asouktüshi Jesús: —Che'ojaa'iria wane kasa paa'inrajatkat. Anakaja püikkale tü pükorotkat süpüshua süpüla püsülajüinjatüin tü süliakat sümüin wayuu eekai mojuin. Kee'irakeerü pümüin shia iipünaamüin chaa eere Maleiwakai. Je paa'inra tia, ale'ejeechi pia püchikua tanainmüin süpüla tamaain pia. Je chi wayuukai, sütümajee tü nümakat Jesús nümüin, mojusü ma'i naa'in süka washirüin ma'i nia. Eirakaashi Jesús nümüin chi wayuukai sünain maa nümüin: —Chi wayuu eekai ataralaain sümaa tü nuwashirüinkat, kapüleejeerü ma'i nümüin ekerotoo chaa eemüinre nuluwataain Maleiwa. Mapüleesat süpüleerua shikerotüin wane camello so'ulu'upünaa wane wutia, suuliale'eya shikerotüin wane wayuu washirü cha'aya eere nuluwataain Maleiwa. Je na wayuukana eekai naapajüin nünüiki Jesús, namakalaka nümüin: —Isasüja mata nüchiki nu'ttaainjachin wane wayuu. Asouktüshi Jesús: —Tü kasa isakat süchiki wayuu, nnojotsü kapüleein nümüin Maleiwa. Müshi joo Pedro nümüin Jesús: —Wapütüin süpüshua tü kasa eejatkat wama'ana süpüla yaainjanain waya pümaa. Asouktüshi Jesús: —Jiakana apütakana kasa süpüshua eejatkat jüma'ana süpüleerua aküjaa süchiki nukuaippa Maleiwa sünain aluwatawaa, shiimüin tü tamakat jümüin sünain saapüneerüin jümüin kasa anasü. Mayaasüje jüpütüin jipia, ju'wayuuse, juwalayuu. Mayaasüje jüpütüin jii, jüshi oo'ulaka jüchonnii shiale, alana'aleejeeria tü aapüneetkat jümüin suulia tü kasa jüpütakat. Je eejeena jia nümaa Maleiwa waneepia saa'u shii'iranajaaushin jaa'in. Otta müshi'iya na aluwataaushikana polooshiikana piammüin, neenajakalaka naya Jesús nünainmüin sujuuna tü wayuukolüirua süpüla naashajaain namaa. Müshi nia namüin: —O'unajana joolu'u waya Jerusalén. Je tü ashajünakat achiki paala natüma na nünüikimaajanakana Maleiwa, tachiki tayakai, chi Shipayakai Wayuu, ekeraajeerü süpüshua. Aapüneematüichi ekii taya najapulu'umüin na gentilekana. Neme'erainpaleechi taya. Naa'ayataajeechi aa'in taya sünain nejeteenain taa'u je sünain na'yaateechin taya. Je süchikijee tia, no'utireechi aa'in taya. Otta nu'unnaa chi apünüinkai ka'i süchikijee tia, oso'iraajeerü taa'in. Otta na nikirajüinkana, nnojotsü nayaawatüin saa'u tü nüküjaitpakat namüin. Isasü nachiki nayaawatüin saa'u sünain ouktajachin Jesús. Je nüntapa Jesús so'ulu'umüin tü pueulokat kanüliakat Jericó, eejachi joyotüin wane wayuu mo'usai sotpa'a tü wopukot sünain ajulija'alaa. Je naapapa chi wayuukai tü suu'uisanairakat wayuu sünain sülatüin nü'ütpünaa: —¿Jamüsü sülataka wayuu wainma yaapünaa? —nümakalaka. —Nia alataka Jesús chi Nazaretje'ewaikai —sümakalaka tü wayuukolüirua nümüin. Nuwoorulaakalaka joo sünain nümüin: —Jesúsuu, nülüinkai David, pümüliaja taya. Shiasa tü wayuu nüpüleeruasükat Jesús sulu'u tü wopukot, —Kaseespa pikiisa —müsü nümüin chi mo'usaikai. Otta chi mo'usaikai, masütaajusai nia sünain a'waataa: —Nülüinkai David, pümüliaja taya. Nüsha'walaakalaka Jesús sünain nüsaajirüin chi mo'usaikai nünainmüin. Je nüntapa nünainmüin, nümakalaka Jesús nümüin: —¿Kasa püchekaka taa'inrüin pümüin? —Senyotkalee, anashi müleka ko'ule taya —nümakalaka nümüin Jesús. Asouktüshi Jesús: —Ko'uichipa pia joolu'u saa'u pünoula. Ko'u müshija'a nia. Je süka anaichipain nia, nu'unakalaka joo nümaa Jesús sünain nu'waajüin Maleiwa. Je na wayuukana, na'waajüin chi Maleiwakai süka ne'rüichipain chi wayuukai sünain ko'uuin. Lucas capítulo 18. Je nikerolapa Jesús sulu'umüin Jericó, waraittakalaka nia süpa'apünaa. Otta müsia cha'aya, eeshi wane wayuu washirü kanüliashi Zaqueo. Nia, laülaaka naa'u na okotchajüliikana neerü nümüin chi sülaülashikai mma. Ni'reein ma'i Jesús. Otta süka wainmain wayuu je süka motsochooin nia, isasü nüchiki ni'rüin. Nuwataakalaka nüpülamüin Jesús, eepünaainjachire nülatüin. Nüliikajaakalaka naa'u wane wunu'u miyo'u shii'iree ni'reein nia. Shiasa nüntapa Jesús eere nüliikajaain Zaqueo, niirakaakalaka iipünaamüin sünain nümüin nümüin: —Pishakata mmata yalajee, waa'iraa, acheküshi pi'iyooin taya so'uka'i chaa pipialu'umüin. Ashakata müshija'a Zaqueo naa'ujee chi wunu'ukai. Nüntirakalaka Jesús nipialu'umüin sümaa talatüin ma'i naa'in nümaa. Mojukalaka sünüiki tü wayuu waraittakalüirua nümaa Jesús sünain sümüin nujuuna: —¿Jamakuaippaikai makalaka nia ni'iyoin chi kaainjaraikai? Nüsha'walaakalaka Zaqueo no'upala na wayuukana sümaa naashajaain nümaa Jesús: —Senyotkalee, tasülajeerü joolu'u shiatapünaa tü tawashirüinkat sümüin wayuu eekai müliaain. Je müleka te'ike'erüle paala wane wayuu süka ta'alain saa'u sükorolo, tawalaajeerü sümüin süchikua pienchitua. Asouktüshi Jesús: —Antüshi tayakai, chi Shipayakai Wayuu, süpüla achajawaa süchiki wayuu eekai maa'awain nuulia Maleiwa shii'iree su'tte'ennüin tatüma maa aka piakai. Je süka pünoujain tanain, maa aka chi watuushikai Abraham sünain nünoujain nünain Maleiwa, shiimüin sünain pu'tte'ennüin tatüma sümaa tü wayuukolüirua kepiakat yaa sulu'u tü pipiakat. Saa'in namüin na wayuukana waraittakana nümaa Jesús, alü'ülayaasü nükalia Maleiwa süpüla aluwatawaa, süka pejein Jesús sünain Jerusalén. Nu'ttakalaka joo Jesús sünain ekirajaa naya süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma süpüla natüjaainjatüin saa'u tü alateetkat sünain nümüin namüin: —Eetaashi wane wayuu nülüin chi sülaülapü'ükai mma. O'unajachi nia sulu'umüin wane mma wattasü süpüla ni'itaanajachin sünain aluwatawaa. Ale'ejüinjachi nia süchikijee tia süpüla nuluwataainjachin naa'u na wayuukana. Je nüma'ichiki, neenajakalaka wane nüchepchiairua nünainmüin maa aka 10 süpüla naapüinjatüin wane neerü kanüliasü miina namüin wane'ewai nakua. “Süma'inru'u nnojolüin taya jümaa, anakaja müleka jiyalajüle kasa süka tü taapakat jümüin, juikkaaiwa shia kachooinwa tü neetkat jütüma”, müshi nia namüin. Otta wainma na wayuu nuluwataajaneenakana aa'u, süka na'ürülain nia, najütüin wane aapieeirua nüchiirua süpüla maa: “Nnojotsü wacheküin süpüleerua nuluwataainjachin chi wayuukai waa'u”. Mayaainje niyouktünüin chi wayuukai sütüma wainma wayuu, ayatshi e'itaanüin nia sünain aluwatawaa. Je shiasa mapa nüle'ejapa nuumainpa'amüin, neenajakalaka na nüchepchiakana nünainmüin na naapakana amüin neerü paala. “¿Je'ra süchon tü neerü taapakat jümüin?”, nümakalaka namüin. Asouktüshi wane palajana: “Aluwataashikalee, anu'uya 10 neerü sükanain tü waneesia paapakat paala tamüin”, nümakalaka. “Tachepchiee, tütüshi pia. Analeesia ma'i tü paa'inrakat. Süka paa'inrüin tü taluwataakat anain pia, mayaainje malaacheein shia, te'itaain pia joolu'u süpüla laülaainjachin saa'u wayuu sulu'u pueulo 10”, nümakalaka chi aluwataashikai nümüin. Asouktüshi wane'eya: “Aluwataashikalee, anu'uya ja'raisü neerü sükanain tü waneesia paapakat paala tamüin”, nümakalaka. “Tachepchiee, te'itaain pia joolu'u süpüla laülaainjachin saa'u wayuu sulu'u pueulo ja'raisü”, nümakalaka nümüin. Asouktüshi wane'eya: “Aluwataashikalee, anuu tü waneesiakat neerü paapakat tamüin paala. Sajatü ne'e shia tanaajaain sulu'u susukot süka mmolüin taya peema, süka wayuuin ichejapüchi pia süpüla awalaajaa shi'yataain wayuu”, nümakalaka. “Tachepchiee, pia ku'lajaakai aa'in, pi'rara ne'e wayumüin tamüin tü paa'inrakat. Süka pütüjaainjatü aa'u sünain wayuuin ichejapüchi taya, ¿jamaka'a nnojotka'a paapüin tü neetkat sümüin wane wayuu süpüla shi'yate'erüin shia süpüla kachooinjatüin shia tapüla?”, nümakalaka nümüin. Nümakalaka joo chi aluwataaikai sümüin tü wayuu eejatkat nümaa: “Süta jümata nuulia türa neerü nüma'anakat saapünaiwa nümüin chi akanajakai 10”. “Aluwataashikalee, na'aya 10 neerü nüma'ana”, namakalaka nümüin süka nnojolüin nayaawatüin saa'u tü nümakat namüin. “Shiimüin ma'i tü tamakat jümüin: Chi eekai koo'omüin nütüma tü aapünakat nümüin, aapüneerü soo'omüin nümüin. Akaajasa chi eekai nnojolüin koo'omüin nütüma tü aapünakat nümüin, asütüneerü nuulia. Otta müshi'iya na ta'ünüükana ayouktakana taya süpüleerua taluwataainjachin yaa toumainpa'a, anakaja su'utinnüle saa'in joolu'u yaa to'upala”, nümakalaka chi aluwataashikai namüin. Shiasa kettaapa nünüiki Jesús sünain nikirajüin na wayuukana, o'unüshi nia napüleerua sulu'u tü wopukot Jerusalénmüinjatkat. Je nalü'ütpa sünain tü pueulokat Betfagé oo'ulaka Betania, tü pejekalüirua sünain tü wutaikat kanüliakat Olivos, nüjütakalaka piamashin na nikirajüinkana napüleerua sünain nümüin namüin: —Ju'una samüin eemüin tüsa pueulokat jüpüleeruakat. Je jikerolapa sulu'umüin, ji'reechi kapüin wane püliikchon sareerü. Jüsiwateerü tü nüpükat süpüla jajattüin nia tamüin yaamüin. Je müleka “¿Jamüinjatü jüsiwataka'a tü nüpükat?”, sümüle wayuu jümüin: “Che'ojaashi nümüin chi Senyotkai”, meena jia sümüin. Na ajütüüshiikana, ayatsia napüla maa aka tü nümakat Jesús namüin. Je wanaa sümaa nasiwatüin nüpü chi püliikchonkai: —¿Jamüinjatü jüsiwataka'a tü nüpükat? —nasakirakalaka na kapüliiseshiikana namüin. Nasouktakalaka namüin: —Che'ojaashi nümüin chi Senyotkai. Najattakalaka chi püliikchonkai eemüin Jesús. Ne'itaakalaka tü nashe'inpalajanakat naa'u chi püliikchonkai. Je no'otookalaka Jesús naa'u. Je sünain nu'unüin Jesús naa'u chi püliikchonkai, awayalayaa müsü shishe'inpalajana tü wayuukolüirua napüleerua sulu'upünaa tü wopukot süpüla shii'iyatünüin nujut nümüin. Je nülü'ülapa Jesús sünainmüin eere süshakatüin tü wopukot saa'ujee tü wutaikat kanüliakat Olivos, talatsü ma'i naa'in na wainmakana nikirajüin napüshua süka ne'rüitpain tü kasa anasü naa'inrakat Jesús tü nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa. Na'waajakalaka joo Maleiwa sünain emetuluin nanüiki mayaa: —Anata'aleeshija'a ma'i chi nüjünalakai Maleiwa, chi Aluwataashikai waya. A'waajünüshi nia maa'ulu yaa chaa iipünaa süka anajiraainapain na nüpüshikana nümaa Maleiwa. Otta nanüiki wane na fariseokana sa'akajee tü wattakat saalin wayuu: —Ekirajüikalee, anakaja püchiajale na pikirajüinkana —namakalaka nümüin Jesús. —Müshi taya jümüin: Müleka ko'utüle na tekirajüinkana, shieerü a'waataka tü ipakalüirua sünain su'waajüin taya —nümakalaka Jesús namüin. Alü'ütshi joolu'u Jesús sünainmüin Jerusalén. Shiasa ni'rapa tü pueulokat, müshi nia sünain a'yalajaa saalin tü wayuu kepiasükalüirua sulu'u: —Alu'uleeka ma'i jia süka nnojolüin jiyaawatüin saa'u tü ekirajünakat anain. Je saa'ujee nnojoipü'üin jamajachin jümüin taya, müina'a nnojolüin anajiraain jia nümaa Maleiwa. Je süka nnojoliipü'üin jünoujain tanain sünain aluwataaushin taya nütüma Maleiwa, anteena na jü'ünüükana jünainmüin so'uweena wane ka'i süpüla atkawaa jümaa. Noukaajeena achiki jia suulia ojuittaa sulu'ujee tü pueulo. Je nekerolapa jünainmüin, o'utüneena aa'in jia sümaa jüchonnii je ojunnajinneerü tü jipiakat. Shiasa süchikijee nüntüin Jesús Jerusalénmüin, nikerotkalaka sulu'umüin tü a'waajüleekat Maleiwa. Eesü nüpüla wane wayuu oikkaasüirua sünain suikkaain tü mürüt o'utünajatkat aa'in nümüin Maleiwa. Nujuittirakalaka naya anooipa'amüin. Nümakalaka sümüin: —Tü nünüiki Maleiwa ashajuushikat paala sümaiwa, müsü mayaa: “Tü tepiakat, nachuntiainjatü na tapüshikana tamüin sainküinjee mmakat süpüshua”. Otta jiakana, saa'u nnojolüin lotüin jukuaippa sünain jüikkaain tü mürütkat, müsü aka saa'in shipia ka'ruwarünnüü jütüma tü nipiakat. Nu'ttakalaka Jesús sünain ekirajaa sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa. Otta na laülaayuushiikana na'akajee na sacerdote judíokana oo'ulaka na karalouktamaajanakana, no'utee aa'inchi Jesús. Müshi'iya aka naa'in na kojutkana sa'akajee tü wayuukolüirua. Akatsa'a süka eein wayuu wainma nümaa waneepia sünain aapajaa nünüiki, mojushiikalaka shia namüin. Lucas capítulo 20. So'u wane ka'i sünain yaain nikirajüin Jesús tü wayuukolüirua yaa sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa, je sünain nüküjain nüchiki niakai chi O'tte'erüikai namüin. Narütkaakalaka nünainmüin na laülaayuushiikana na'akajee na sacerdote judíokana oo'ulaka na karalouktamaajanakana oo'ulaka na laülaayuushiikana naa'u na judíokana sünain namüin nümüin: —¿Jarai koonoloko pia süpüla pujuittirüin anooipa'amüin tü wayuu oikaatkalüirua? ¿Jarai ke'inaajalaka pia süpüla paa'inrüin shia? Nüsouktakalaka Jesús ne'ipajee: —Tasakirüin paala jia'aya: ¿Jarai ke'inaajalaka Juan sünain owoutisaajaa? ¿Shi'inaajala wayuu, niataapa Maleiwa? Jüküja tamüin. Naashajaajiraakalaka namüiwa: —Müleka nia Maleiwa wamüle, “¿Jamakalaka nnojoliika jünoujain nünüiki?”, meechi nia wamüin. Oo'ulaka mojushii süpüla wayuu wamüinjanain süka nünüikimaajachin nia Maleiwa saajüin tü wayuukolüirua. Eesü süpüla shi'nna'aleenain waya. Nasouktakalaka joo nümüin Jesús: —Nnojoishii watüjaa jaralin ke'inaajalain. Nümakalaka joo Jesús namüin: —Nnojolaja'a süpüla taküjain jümüin jaralin ke'inaajalain taya. Ayatshi Jesús sünain ekirajaa tü wayuukolüirua süka sukuaippa tü kasa e'nnakat sainküin mma. Müshi nia: —Eetaalashi wane wayuu ka'apainseshi nüpünajüin tü wunu'u kachonkat uuwa sulu'u. Naa'inmajirüin wane wayuuirua tü nüpünajüinkat süka nu'unüin süpüla kakalia sulu'umüin wane mma wattasü. Je kettaapa süka'iya ta'ttieekat süpüla sütpajünüin, nüjütüin wane nüchepchia nanainmüin na aa'inmajüliikana sünain maa namüin: “Anakaja juluwataale tamüin süpüshi süchon tü ta'ttia jükotchajakat, tü tamüinjatkat jütüma saa'u tokoroloin shia”. Otta chi nüchepchiakai, ashe'ejünüshi natüma na aa'inmajüliikana. Ajütajaanüshi sümaa nnojolüin kasain najapü'itpain natüma. Otta chi ka'apainseshikai süchikijee tia, nüjütakalaka joo wane nüchepchiaya nii'iraka chi wane. Ashe'ejünataaja'a joo chii natümaya. Ajütajaanüshi nia sümaa nnojolüin kasain nülü'üjain natüma, süka e'rüliin ma'i wayumüin naya. Nüjütataaja'a joo wane'eya, apünüinsüirü joo wayuu nüjütüin nüka chii. Eewaataaja'a joo chii natümaya sümaa nojunaain nia anooipa'amüin. Je chi ka'apainseshikai süchikijee tia, “¿Kaseerü che taa'inraka?”, maa müsü naa'in. “Anashi tajütüle chi tachonkai aishikai ma'i tapüla. Kojuttaajeechika eera nia natüma”, müshi. Nayasa'a na aa'inmajüliikana, ne'raiwa'aya chi nüchonkai chi ka'apainseshikai nüpanapa, seiwa'aya nia, aashajiraashii naya: “Anii chi ka'apainseinjachikai ouktapa chi nüshikai. Joo'uya wo'utaiwa naa'in süpüla wayainjanain makatüin apüla shia”, müshii naya. Nayu'lakalaka joo nia anooipa'amüin, je no'utakalaka naa'in. Tasakirüin paala jia: ¿Kaseerü naa'inraka chi ka'apainseshikai naka na aa'inmajülii e'rüliikana ma'i wayumüin? Shiimüin sünain nüle'ejüin süpüla nu'utüinjatüin saa'in. Je naa'inmajireerü tü na'apainsekat wayuu naatajatü. Otta tü wayuukolüirua, saapapa nünüiki Jesús, müshii naya: —Kasataalejese nnojolüin alatüin wamüin tü alatakat namüin na aa'inmajülii e'rüliikana wayumüin. Niirakaakalaka joo Jesús namüin na laülaayuushiikana sünain nümüin namüin: —Müshii aka jia naa'in na aa'inmajüliikana. Soto jaa'in tü ashajuushikat paala jüchiki: “Tü ipa ayouktünakat natüma na akumajüliikana miichi, ekeraajüitpa sünain anain ma'i shia süpüla akumajiaa miichi”. Otta tayakai, taya'aya chi ipa jiyouktakai. Je sükajee tia, soto jaa'in wane kasa: Taya'aya chi nüneekajalakai Maleiwa. Je chi eekai niyouktüin taya, amülouijeechi. Otta na karalouktamaajanakana oo'ulaka na laülaashiikana na'akajee na sacerdote judíokana, kee'ireesü ma'i naa'in nata'ülüin Jesús so'u ka'ikat tia, süka nayaawatüitpain saa'u sünain yaain müin aka naa'in na aa'inmajülii e'rüliikana wayumüin sulu'u tü nüküjaitpakat achiki Jesús. Otta nnojoishii nata'ülüin süka mmolüin naya seema tü wayuu kamalainkat amüin nünüiki Jesús. Najütakalaka wane wayuu ajayajüsüirua eekai anamiayaain nünainmüin Jesús süpüla nasakirayaainjachin nia shii'iree niweetirüin wane pütchi kasalajanainjatkat anainjee nia natüma no'upala chi sülaülashikai mma. Namayaakalaka nümüin: —Ekirajüikalee, watüjaa aa'uchi pia sünain shiimüin tü pümakat sünain ekirajaa tü nuluwataakat anain Maleiwa. Je sünain matüjaain pia kachekalaatalu'u so'utku wayuu, wasakiree amüinchi pia sünain wane kasa. ¿Anashiisü saa'in pümüin wawalaajüle tü neerü nümüinjatkat César chi joyotokai cha'aya Roma sünain aluwatawaa saa'u mmakat? ¿Nnojottaapa anain? Otta müshia Jesús, süka niyaawatüin saa'u sünain naa'inreein kasa mojusü nümüin, nümakalaka namüin: —Süche'era tamüin wane neerü kachueerü awalaajiapü'ükat nümüin chi sülaülashikai mma te'raiwa shia. ¿Jara kayaakuaka tü sünainkat? ¿Jara kanüliamaajatka shia? —nümakalaka namüin. —Shia niyaakua oo'ulaka nünülia César tü sünainkat —namakalaka nümüin. Nüsouktakalaka Jesús: —Tamüshii paala jia: Anakaja müleka jaa'inrüle tü nuluwataakat anain César, otta jaa'inrüinjatü tü nuluwataakat anain Maleiwaya. Na ajayajüshiikana, nnojotsü nountüin nantüin sünain wane pütchi kasalajanainjatkat anainjee Jesús nütüma, ko'utshii naya süka ponüin ma'i naa'in tü nüsouktiakat Jesús namüin. Süntakalaka wane wayuuirua judío kanüliasü saduceo nünainmüin Jesús süpüla süsakirayaainjachin nia. Nnojoleerü oso'irawaa aa'inyüü süchikijee ouktaa, müsü tü shikirajapü'ükat anain tü wayuukolüirua. Namakalaka joo nümüin Jesús: —Ekirajüikalee, müsü nünüiki Moisés wamüin sulu'u tü ashajünakat paala: Müleka ouktüle wane wayuu sümaa machoin nia, anashi müleka niisarüle chi nimüliakai nüchikimüin süpüla kachoinjatüin tü jietkat nütüma. Müsü. Eetaashiija'a akaratshishii wayuu pawalaawashii. Ka'wayuuseshi chi apayaakai sümaa ouktüin nia machoinwa'aya sümüin tü nu'wayuusekat. Niisalataaka'a chi nimüliakai sümüin tü jietkat. Ouktataashija'a chi'iya nnojoiwa'aya kachoin sümüin tü jietkat. Eisattaaja'a joo wane'eya nüchikimüin, mataaja'a aka nakuaippa napüshua na akaratshishiikana awalayuwaa. Ouktüshii naya sünain machoin tü jietkat natüma. Je oo'uwo'upa na su'wayuusekana napüshua, ouktüsü mapa shia nachiiruajee. Su'wayuuseshii napüshua na akaratshishiikana kataiwa'aya so'u. Wasakiree amüinchi joo pia soo'opünaa tia. So'u tü ka'ikat süso'iraainjateetkat o'u saa'in wayuu paajüin, ¿jaraleechi ka'wayuuseka tü wayuu ouktama'akat? Nüsouktakalaka Jesús: —Sukuaippa tü wayuukolüirua maa'ulu yaa, ka'wayuusejiraasü. Alu'ujasa tü wayuukolüirua eekai aneekünüin nütüma Maleiwa süpüla eeinjatüin nümaa süpüla ka'ikat süpüshua, oso'iraweerü aa'in süchikijee ouktaa. Je cha'aya nüma'ana Maleiwa, nnojoleerü pa'wayuuseewain. Saa'u meenain aka naya saa'in nakuaippa na aapieekanairua chakana nüma'ana Maleiwa sümaa nnojolin ouktüin naya, nnojoleena ka'wayuusein, nnojoleena kachooin. Nüchooin Maleiwa naya saa'u naso'iraainnapain aa'in süchikijee ouktaa. Jia manoujainsaliikana sünain süso'iraainjatüin saa'in wayuu, soto jaa'in tü nüshajakat achiki paala Moisés soo'opünaa tü nümakat chi Maleiwakai nümüin pasanainjee sünain suwarala tü wunu'u jotüsükat: “Tayakai, Nümaleiwasekai Abraham, Nümaleiwasekai Isaac, Nümaleiwasekai Jacob”, müshi. Tamüshii paala jia: Chi Maleiwakai, nnojoishi Sümaleiwasein wayuu ouktüsü. Sümaleiwase eekai katüin so'u, süka katüin no'u naya wayuukana nümüin Maleiwa. Müshii joolu'u wane na karalouktamaajanakana: —Ekirajüikalee, lotüsü ma'i tü püküjüitpakat namüin na saduceokana. Mmolüinapa joo na saduceokana je na wayuukana napüshua seema asakiraa Jesús nachikua sünain wane kasa. Aashajaashi joo Jesús sümüin tü wayuukolüirua: —Naashin wane wayuuirua, chi Cristokai anülia, nuu'uliwo'ulaa ne'e David. ¿Jamüsü sümaka'a tia? Soto jaa'in nünüiki David, tü nümakat paala sulu'u tü karaloukta kanüliakat Salmos. Müshi chi Maleiwakai nümüin chi Tasenyotsekai: “Kojutshaatashi pia tatüma. Püikkalaa puluwataaiwa tekialu'ujee. So'u wane ka'i, tayamüleerü tü pü'ünüükalüirua süpüla malainjatüin shiairua püpüla”. Tasenyotsekai, nümülajee David nümüin Cristo, ¿jamakuaippalinjachi nuu'uliwo'ulaaka'a ne'e nia? Aashajaashi joolu'u Jesús namaa na nikirajüinkana sünain saapüin nünüiki tü wayuukolüirua süpüshua: —Jalia jia suulia ashataa nakuaippa na karalouktamaajanakana. Waraitteekana ma'i aa'in cha'aya metkaarulu'upünaa sünain kashe'in naya kuluulu anasü shii'iree nasakünüin sütüma wayuu. Je sulu'u tü ekirajüleekat je sünain wane mi'iraa, ojoyolooshii naya na'aka na laülaayuukana süpüla kojutüinjanain naya sütüma wayuu. Otta e'ike'etshii wayuu eekai ouktüin su'wayuuse shii'iree naapaweein sükorolo. Je süchikijee, kama'ashii naya sünain nachuntayaain nümüin Maleiwa su'upala wayuu shii'iree kojuteein naya sütüma. Alana'aleejeeria ma'i sünain süsalain naya nütüma Maleiwa saaliijee tia. Nümakalaka Jesús namüin na nikirajüinkana. Lucas capítulo 21. Nüikkalaakalaka Jesús yala peje sünain tü kojon ejitünakat alu'u tü neerü asülajünajatkat nümüin Maleiwa. Ni'rakalaka tü wayuukolüirua washinnuukat sünain ejitaa sünneetse sulu'u. Süntakalaka wane wayuu müliasü oukta a'wayuuset. Shijitakalaka piamasü neerü kachueerachein ne'e. Nümakalaka Jesús namüin na nikirajüinkana: —Tamüshii paala jia: Alana'aleesia ma'i nümüin Maleiwa tü shijitakat tü wayuukat oukta a'wayuusetkat suuliale'e tü shijitakat tü wayuukolüirua süpüshua. Na washinnuukana, nejitüin tü süpütaalakat nanneetse. Alu'ujasa shiakat, mayaainje müliain ma'i, shijitüin süpüshua tü sünneetse süma'anajatkat. Yootüshii waneeirua na nikirajüinkana Jesús sünain namüin: —Anashaatasü ma'i tü a'waajüleekat Maleiwa. Anasü ma'i shipitüin tü ipakat je tü kasa aapuushikat nümüin Maleiwa süpüla anainjatüin shiyolojo yaa sulu'upünaa. Nümakalaka Jesús namüin: —Süpüshua türa ipa ji'rakat joo müinma'a yaa, ojuttinneerü shia mmolu'umüin sünain süsolojüneerüin so'uweena wane ka'i. Nasakirakalaka na nikirajüinkana: —Ekirajüikalee, ¿oujaleerü sujuttinnaka tü a'waajüleekat Maleiwa? ¿Je kasa shiyaawaseetka wamüin süpüla watüjaainjatüin saa'u sünain sülü'ülüin ka'ikat tia? Nüsouktakalaka Jesús: —Anteerü wayuu wainma sünain maa: “Taya'aya Cristokai”, meena. “Pülashii naya nütüma Maleiwa”, naashin. “Alü'ütsü sükalia süpüla saja'lajaainjatüin kasakat süpüshua”, meena naya. Jalia jia suulia anouja'alaa na'alain na wayuukana, suulia jüüjü'ülaajüin jia sümüin tü nekirajakat anain. Ja'itaina jia aapüin süchiki kasachiki sainküin mmakat süpüshua, nnojo jainkuuin aa'in sütüma. Ja'itakajee tiairua, nnojotsü shiain shiyaawasein sünain süntüitpain tü ka'i saja'lajaainjatkat o'u kasakat süpüshua. Alatüinjatia ne'e kasa eekai müin aka tüü süpülapünaa süntüin ka'ikat tia. Ayatshi Jesús ekirajüin na nikirajüinkana: —Atkaajiraweerü wayuu sainküin mmakat süpüshua. Mülieerü ma'i saa'in wayuu sütüma jamü je sütüma ayuulii sainküin mma. Je akutkujaweerü tü mmakat sainküin mma. Je ainkuujeerü ma'i saa'in tü wayuukolüirua sütüma tü kasa ee'iyataajeetkat chaa iipünaa sirumatu'u. Otta süpülapünaa sülatüin tü taküjaitpakat achiki jümüin, ata'ünneena jia sütüma wayuu sünain müliain ma'i jaa'in sütüma saaliijee kojutüin tanülia jütüma. Asha'wale'enneena jia sulu'u tü ekirajüleekat namülatu'u na laülaayuukana judíokana süpüla jüsouktüinjanain namüin saa'u tü jünoulakat. Je o'uninneena jia natüma nanainmüin na sülaülashiikana mma süpüla jikerotinneenain natüma sulu'umüin tü kaatsetkat. Je sükajee jüsoukteenain saa'u tü jünoulakat, atüjaaneechi aa'u taya natüma na sülaülashiikana mma. Je so'u ka'ikat tia, nnojo jüshapataain aa'in saa'u tü jüsouktüinjatkat aka namüin. Kekiijeena jia tatüma je taapeerü jümüin tü pütchi jüsouktüinjatkat aka namüin na ji'ipolokana. Je iseerü nachiki na'ülüjaain jümaa süka pansaajeerüin ma'i tü jüsouktiakat ne'ipa. Aapüneerü jikii nütüma jüshi otta jii je juwalayuu je nütüma chi eekai ja'aleewain. Nnojoliin ne'e nayain namüiwa katümüsireenain na ji'ipolokana. Je eeshiija'a aka eekai nnojoleenain o'ttooin suulia o'utinna aa'in natüma na sülaülashiikana mma. Je saaliijee jünoujain tanain, maaliijeena jia süpüla wayuu süpüshua. Akaajasa jiakana, nnojo mmolüin jia seema tü na'ürülakat, süka shiimüin sünain taa'inmajeenüin jia noulia. Jünouja jümaala tü tamakat joolu'u jümüin. Nnojoleena jia ayüülajünüin tatüma. Je müleka jüchecherüle jaa'in su'unnaa tü müliaa ji'rakat, ayateena jia o'tte'ennüin tatüma. Je wanaa sümaa nashutüin Jerusalénmüin na jü'ünüü gentilekana sünain suukaajaaneerüin tü pueulokat natüma suulia sujuinnajüin wayuu, jütüjaajeerü aa'u sünain sülü'ülüin tia ka'i sujuttinnajatkat o'u tü a'waajüleekat Maleiwa. Je so'uweena ka'ikat tia, na wayuu kepiakana sulu'u tü mmakat Judea, anakaja müleka na'luwataale sa'akamüin tü uuchikat süpüla nanujulaainjanain cha'aya. Je tü wayuuirua yaasükat sulu'u Jerusalén, anasü müleka sujuittüle sulu'ujee. Je tü waraittüsükalüirua anooipa'a, anasü müleka nnojorule shikerolüin yala sulu'umüin süpüla asaajaa sükorolo. Aisha'aja, meerü tü wayuu eekai ipoolüin je eekai sütulayülüinya süchon so'u ka'ikat tia, süka kapüleejeerüin ma'i süpüleerua awatawaa. Tüü, shieerü sükaliaka süsalainjatüin saainjala wayuu süpüla shikeraajüinjatüin süpüshua tü ashajünakat achiki paala. Miyo'u ma'i tü müliaa shi'reetkat tü wayuukolüirua sainküin mmakat tüü sütüma nü'ürüla Maleiwa saaliijee saainjala. O'utüneerü aa'in wainma wayuu natüma na gentilekana sünain tia atkawaakat. Je eekai apütaain sünain katüin so'u, ata'ünneerü süpüla e'ikajünaa chaa watta sulu'umüin wainma mma naatawai. Je na gentilekana, o'tteena naya sünain laülaain saa'u Jerusalén. Nnojoleena oo'ulaain naya suulia aluwatawaa süma'inru'u ayatüin tü ka'i aapünakat namüin nütüma Maleiwa süpüla aluwatawaa. Ayatshi Jesús sünain aküjaa namüin na nikirajüinkana süchiki tü alateetkat so'uweena wane ka'i, müshi nia namüin: —Akaweeria takalia tayakai, chi Shipayakai Wayuu. Ee'iyataajeerü tü shiyaawasekalüirua eejee chi ka'ikai, chi kashikai, je tü jolotsükalüirua süpüshua, süpüla sütüjaainjatüin saa'u wayuu sünain teitaain. Ojunuujaweerü tü jolotsükalüirua iipünaajee. Otta yaa mmolu'u, ko'lotüinjeerü ma'i tü palaakat sümaa ko'ontüin shia. Ayo'ujaajeerü saa'in wayuu süpüshua sütüma, süka nnojolüin sütüjaain saa'u tü o'ttaajatkat yaa saa'u mmakat. Otta so'uweena ka'ikat tia, shi'reechi tü wayuu tayakai, chi Shipayakai Wayuu, sünain antaa sa'aka wane siruma. Anashaateerü ma'i tü tantiakat, süka tanteechin sünain pülashin je sünain e'itaaushin nütüma Maleiwa süpüla aluwatawaa wanaa nümaa. Je sütüjaajeechi aa'u taya sünain ajütüüshin nütüma Maleiwa süpüla aluwatawaa. Je su'ttapa sünain sükutkajaain tü kasakat chaa iipünaa, anakaja eejeerüle jaa'in sünain tale'ejüinjachin. Nnojolumaateerü mojuin jaa'in, süka taashimaateenain jia suulia kaainjalaa. Nikirajakalaka joo naya süka sukuaippa tü kasa e'nnaajünakat sainküin mma. Müshi Jesús namüin: —Soto jaa'in sukuaippa tü wunu'u higuera münakat. Wanaa sümaa iyotüin süpana tü wunu'ukot, jütüjaa aa'ulu sünain sülü'ülüin süpüla sü'itüin iiwa. Aka'aya ji'rapeena tü taküjaitpakat achiki jümüin. Jütüjaweerü aa'u sünain sülü'ülüin nükalia Maleiwa süpüla aluwatawaa. Shiimüin ma'i tü tamakat jümüin: Tü wayuu eejeetkat wanaa sümaa ka'ikat tia, nnojoleerü ouktüin süpülapünaa sülatüin süpüshua tü kasa taküjaitpakat achiki jümüin. Toso'ire aa'inchii jia joolu'u sünain wane kasa: Mayaainje saja'tteerüin tü kasakat cha'aya iipünaa oo'ulaka yaa mmolu'u so'uweena wane ka'i, tü pütchi tekirajapü'ükat anain jia, ayateerü süpüla ka'ikat süpüshua. Nüso'irakalaka Jesús naa'in na nikirajüinkana süpüla eeinjatüin naa'in sünain nükalia chi Shipayakai Wayuu, müshi nia namüin: —Shiimüin sünain taluwataajeechin tayakai, chi Shipayakai Wayuu, saa'u tü wayuukolüirua otta müinre'eya so'uweena wane ka'i. Müleka jülüjüle jaa'in ne'e emi'ijaa, eperuwaa oo'ulaka ekawaa, je müleka jüshapataale aa'in saa'u tü jiküinjatkat, nnojoliishiija'a yapain jia sünain a'atapaa taya sükajee tia. Anakaja müleka jülüjüle jaa'in tü takaliakat waneepia, sümaa jüchuntüin nümüin Maleiwa süpüla süchechennüinjatüin jaa'in sünain tü jünoulakat su'unnaa tü kasa mojusü alateetkat, suulia japüijain jia tamülatu'u tayakai, chi Shipayakai Wayuu. Eepü'üshi Jesús so'uka'i sünain ekirajaa wayuu yaa sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa. Shiasa sa'wai, eepü'üshi nia saa'u tü wutaikat kanüliasü Olivos. Je wainma wayuu antapü'ükat watta'a maalü sulu'umüin tü a'waajüleekat süpüla saapajüin nünüiki. Lucas capítulo 22. Alü'ülaasü joo sükalia tü mi'iraakat Pascua münakat, ekaanapü'ükat anain tü pan ma'akasatkat soolojia. Je na laülaashiikana na'akajee na sacerdote judíokana oo'ulaka na karalouktamaajanakana, nachajaain sukuaippa no'utia naa'in Jesús. Saa'ujee mmolüin naya neema na wayuu nümaajanakana Jesús, mojushiikalaka shia namüin. Otta müshia Judas Iscariote, napüshi na 12kana aluwataaushiikana, jüüjüüsü naa'in sümüin nünüiki Satanás chi sülaülashikai yolujaa. Nu'unakalaka Judas nanainmüin na laülaashiikana na'akajee na sacerdote judíokana oo'ulaka na sülaülashiikana suwaariasa tü a'waajüleekat Maleiwa süpüla naashajaain namaa süchiki aapaa nikii Jesús. Talatakalaka ma'i naa'in nayakana: —Wawalaajeechi pia müleka pükaaliijüle waya sünain ata'üla Jesús sujuuna tü wayuukolüirua nümaakat. Nümakalaka nümüin Judas: Meerüja'a. Müshi nia sünain nüchajaain sukuaippa aapaa nikii Jesús sujuuna tü nümaajatkat. Je sünain tü mi'iraakat Pascuakat anülia, antüsü joolu'u tü ka'ikat o'utünajatkat o'u naa'in wane anneetchon süpüla ekünaa. Nüjütakalaka Jesús Pedro je Juan sünain maa namüin: —Ju'una jümata pueulopa'amüin yapaiwa jütüma tü weküinjatkat sünain tü mi'iraakat. —¿Jalasü pücheküin süpüleerua ekeraajüin shia? —namakalaka nümüin. Nüsouktakalaka joo Jesús namüin: —Cha'aya sulu'u tü pueulokot, eejeechi jüpüla wane wayuu alü'üjüshi amüchi sümaa wüin. Ju'una nüchiirua eemüinre nikerolüin sulu'umüin wane miichi. Meenakalaka jia nümüin chi nipiajachikai: Aluwataashi nünüiki chi ekirajüikai süpüla wasakirüin sünain jaralüin tü paü nikaainjatkat alu'u tü Pascuakat namaa na nikirajüinkana. Nii'iyateerü jümüin wane paü miyo'u saa'ujeesü tia miichikat kalu'usü korolo. Anakaja jikettaajüle tü paükat wapüla. O'una müshii joo naya sulu'umüin tü pueulokat. Ayatsia tü nüküjakat achiki Jesús namüin. Nekeraajakalaka tü paükat süpüla nekaainjatüin tü Pascuakat yaa sulu'u. Shiasa joo aipa'a keraapa tü paükat natüma, nüntakalaka Jesús namaa na aluwataaushikana sünainmüin tü ekawaakat. O'ttüshi joolu'u Jesús sünain aashajawaa namaa: —Süchuntatüjülia taa'in shii'iree tekeein jümaa tü Pascuakat süpülapünaa te'rüin tamüliala. Shiimüin sünain nnojoleechin eküin taya tachikua tüü wane'ere'eya süntapa nükalia Maleiwa süpüla aluwatawaa shikeraajapa tü ashajünakat tachiki. Naapaakalaka joo Jesús wane iita kalu'usü vino sünain naapüin analu'ut nümüin Maleiwa saa'u. Nümakalaka namüin na nikirajüinkana: —Nna, jüsa jümaala wane'ewaire jukua. Tamüshii paala jia: Je joolu'u yaajee yaa, nnojoleechi taya asüin tüü tachikua wane'ere'eya tasüin so'uweena wane ka'i cha'aya nüma'anamüin chi Maleiwakai chaa eere nuluwataa. Naapaakalaka wane pan sünain naapüin analu'ut nümüin Maleiwa saa'u. Nüshaletakalaka shi'ipawalin shia namüin na nikirajüinkana sünain nümüin namüin: —Maa aka taapüin joolu'u jümüin tü pankat, meechia taya sünain aapajiraain tekii jaa'u jiakana. Tü waa'inrakat joolu'u süpüla jaa'inrüin waneepia süpüla sotüinjachin jaa'in taya. Akaajaa tü naa'inrakat süka tü iitakat kalu'ukot vino, süchikijee nekaain, naapaakalaka shia sünain nümüin namüin: —Asüüshikat tüü, anuu jüsüitpain joolu'u, müsü aka sukuaippa tü tasha amülainjatkat süpüla nikeraajüinjachin chi Maleiwakai tü pütchi jeket pansaatatüjütkalüin nütüma je süpüla sülatinnajatüin saainjala wayuu süpüshua. Ayatüshi Jesús sünain aashajawaa namaa: —Shiimüin sünain to'utinneechin aa'in maa aka tü ashajünakat paala tachiki tayakai, chi Shipayakai Wayuu. Otta chi wayuu aapüinjachikai tekii, alu'uleekaija'a ma'i nia süsaleechika. Otta na nikirajüinkana, nasakirakalaka sünain jaralin na'akajee chi aapüinjachin nikii. Je süchikijee, o'ttüshii naya sünain a'ülüjirawaa saa'u jaralin chi miyo'uin na'akajee. Anuu tü nümakat Jesús soo'opünaa tia: —Na laülaashiikana naa'u na gentilekana, naluwataain naya pejeewa. Otta jukuaippa jiakana, nnojotsü müinjatüin. Chi wayuu laülaweekai ja'aka, acheküshi jüüjüüinjachin jümüin jüpüshua. Sa'aka wayuu maa'ulu yaa, ¿jarai chi kojutkai atüma? Aashin niain chi aikkalaakai süpüla ekawaa. Nnojoishi niain chi e'ikajüikai eküülü amüinya. Alu'ujasa tayakai ja'aka, müshi aka taya saa'in wane e'ikajüi eküülü süka jüüjüüin jümüin waneepia. Süka nnojolüin jiyüülajüin taya su'unnaa tü müliaa te'rapü'ükat, taneeküin jia süpüla tamaainjanain jia cha'aya nümaa Maleiwa. Je süka te'itaanüin nütüma chi Tashikai süpüla aluwatawaa, te'itaweena jia so'uweena ka'ikat tia süpüla aluwatawaa naa'u na wayuu Israelkana, na polooshiikana piammüin e'irukuu. Je ekeena jia tamaa cha'aya saa'u sa'aniraaitpain jukuaippa tamaa —nümakalaka Jesús namüin na nikirajüinkana. Aashajaashi joo Jesús nümaa Pedro: —Tawala Simón, paapa tü taküjüinjatkat pümüin. Achuntünüshii jia nütüma Satanás süpüla nuu'ulaküinjatüin jaa'in. Otta paa'u piakai, achuntüshi taya nümüin Maleiwa süpüla püchecherüinjatüin paa'in sünain tü pünoulakat. Mayaainje piyüülajüinjachin taya, ayaawajaweechi pia paa'in püchikua. Shiasa piyaawajaapa paa'in, anashii müleka pükaaliijüle na puwalayuukana süpüla nanoujainjanain waneepia. Nüsouktakalaka Pedro: —Senyotkalee, nnojoireeja ma'i tayüülajüinjachin pia. Ja'itaichi ata'ünnüin taya sulu'umüin tü kaatsetkat. Ja'itaichi to'utüneein aa'in saaliijee tanoujain pünain. Nümakalaka nümüin: —Pedro, tamüshi paala pia. So'ule'eya aikat tüü, süpülapünaa ni'yalajüin wane kaliina, aattajiraweechi pia paa'u apünüintua sünain pi'raajüin taya —nümakalaka Jesús nümüin. Müshi joo Jesús namüin napüshua na nikirajüinkana: —Soto jaa'in tü ka'i taluwataakainkat o'u paala jia wanaa sümaa nnojolüin jülü'üjüin jünneetse oo'ulaka jükapateetse oo'ulaka shii'ira tia jüsapaase. ¿Eesüjasa a'aya kasa che'ojaaka jümüin jukualu'u? —Nnojotsü kasain che'ojaain wamüin —namakalaka nümüin. Asouktüshi Jesús: —Alu'ujasa müinma'a yaa: Müleka kanneetsere jia, acheküsü jülü'üjüin. Je müleka kama'anale jia kapateerü, anasü müleka jülü'üjüle. Müleka che'ojaale jümüin chajaruuta süpüla eejirawaa, anashii müleka jüikküle tü jüshe'inpalajanakat süpüleerua. Soto jaa'in tü ashajünakat paala tachiki: “Kaainjarai nia saa'in namüin na wayuukana”, müsü. Anashii jütüjaale saa'u tü pütchikat sünain sülü'ülüin shikeraajüin ju'upala. Nümakalaka Jesús namüin. —Senyotkalee, anuu piamasü chajaruuta wama'ana. Müshii naya nümüin. Nümakalaka Jesús namüin: —Anasü woo'ulaale joolu'u suulia waashajaain süchiki eejirawaa. Nu'unakalaka joo Jesús namaa na nikirajüinkana eemüin tü wutaikat Olivos münakat eepü'üle nuutkajaapü'üin. Je nantapa chamüin, nümakalaka Jesús namüin: —Anashii müleka jüchuntüle joolu'u nümüin Maleiwa suulia nuu'ulakajüin jaa'in Satanás. Nükatalaakalaka joo Jesús noulia na nikirajüinkana mamüin aka tüsa sünain nüsapainkain nia süpüla aashajawaa nümaa Maleiwa: —Taata Maleiwa, müleka pücheküle, anasü puu'ule'erüle toulia tü müliaa te'reetkat joolu'u. Akatsa nnojolüin shiainjatüin paa'inrüin tü tachekakat ne'e tamüiwa, shia paa'inrüinjatka tü püchekakat tapüleerua. Nüntakalaka joo wane aapiee nüma'anajee Maleiwa süpüla nüchecherüinjatüin naa'in Jesús, süka mojuin ma'i naa'in sünain achuntaa nümüin Maleiwa. Keraawataashi Jesús mataasü aka saa'in isha tü nirakat sünain shipitüin mmolu'umüin. Shiasa süchikijee naashajaain nümaa Maleiwa, nüsha'walaakalaka sünain nürütkaain nanainmüin na nikirajüinkana eere natunkaja'ataain nüpüla saa'ujee mojuin ma'i naa'in nayakana. —¿Jamüshiije jutunkaka'a ma'i? Jütamaa jümaala. Anashii müleka jüchuntüle joolu'u nümüin Maleiwa suulia nuu'ulakajüin jaa'in Satanás —nümakalaka namüin. Wanaa sümaa naashajaain Jesús namaa na nikirajüinkanairua, nantapaatakalaka wane wayuuirua wainma nüchiiruajee Judas chi napüshikai na polookana piammüin. Nürütkaakalaka nünainmüin Jesús sünain nuusajüin nia. Nümakalaka Jesús nümüin: —Judas, paapüinra ma'i tekii süka wane achunnaa tayakai, chi Shipayakai Wayuu. Na nümaajanakana Jesús, nayaawata aa'u tü alatajatkat nümüin. Müshii joolu'u: —Senyotkalee, acheküsü wayuutüin wachajaruutse noo'omüin. Nuwatakalaka wane chi nikirajüinkai Jesús noo'omüin wane nüchepchia chi laülaashikai napüleerua na sacerdote judíokana. Nüchoto'oleekalaka tü nüche'e nikialu'ujeejatkat. —Juu'ulaa jümata suulia tü jashieekat. Nümakalaka Jesús namüin sünain ni'itaain najapü saa'u nüche'e chi wayuukai süpüla anain süchikua. Je nünüiki Jesús namüin na antakana nünainmüin, na laülaashiikana na'akajee na sacerdote judíokana, oo'ulaka na sülaülashiikana suwaariase tü a'waajüleekat, oo'ulaka na laülaashiikana naa'u na judíokana. ¿Ka'ruwaraiya taya jaa'inrü'ü jüntakalaka tanainmüin sümaa wunu'u oo'ulaka chajaruu tajapulu'u süpüla jüta'ülüinjachin taya? ¿Jamüshi nnojoika'a jüta'ülüin taya paala cha'aya sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa eere tekirajapü'üin ju'upala? Antüshii jia tanainmüin joolu'u süse'eru'upünaa ai, süka jüüjüüin jia sümüin nünüiki Satanás chi sülaülashikai piyuushi. Nata'ülakalaka Jesús sünain no'unirüin nia yalajee nipialu'umüin chi laülaashikai napüleerua na sacerdote judíokana. Otta müshia Pedro, nu'unanajaatkalaka nüchiirua ka'yatalu'ujee. Shiasa nüntapa chamüin cha'aya sulu'umüin nüpaatiase chi laülaashikai, achuajaashii siki pasanain sünain tü paatiakat eere joyojoyolüin naya sü'ütpa'a. Otta müshia Pedro, ojoyolooshi na'aka. Je wane nüchepchia chi laülaashikai shi'rüin Pedro so'u suwarala tü sikikat, shiirakaakalaka ma'i nümüin: —Nia'aya'asa chi nümaapü'ükai chi ata'ünakai chi —sümakalaka namüin na wayuukana. Otta müshia Pedro, naattajaakalaka suulia tü wayuukot: —Nii waa'iraa, nnojoishi te'raajüin chi pümakai tamüin. Shiasa mapa, niirakaakalaka joo wane wayuu nümüin Pedro sünain nümüin nümüin: —¿Aashin piayain wane nütünajut chi wayuukai ata'ünakai? Nüsouktakalaka Pedro nümüin: —Nnojo, nnojoishi tayain. Shiasa mapa, maa aka wane oora süchikijee, nümakalaka emetulu wane wayuu: —Shiimüin sünain nümaapu'uin chira wayuukai süka Galileaje'ewalin nia wanaa nümaa. Nüsouktakalaka Pedro: —Kasakai wayuu tia, nnojoruleeja'a tatüjaain aa'u tü paashajaakat achiki. Shiasa wanaa ma'i sümaa naashajaain Pedro, okootole'erajaashi chi kaliinakai. Otta müshia chi Senyotkai yaa ka'yatalu'u nünain Pedro, nujununtaakalaka sünain niirakaain ma'i nümüin Pedro. Sotokalaka naa'in Pedro tü nümakat Jesús paala nümüin: —So'ule'eya aikat tüü, süpülapünaa ni'yalajüin wane kaliina, apünüintueechi taya punujulajüin achiki sünain pi'raajüin taya. Nujuittaakalaka Pedro yalajee yala sünain mojuin ma'i naa'in, miyo'u ma'i ni'ira sünain a'yalajaa. Je na wayuukana ata'ütkana Jesús, o'ttüshii sünain neme'erainpalain nia je sünain nashe'ejüin nia. Ne'itaain wane kuluulu nu'upa'apünaa sümaa namüin: —Müleka chejechireje pia eejee Maleiwa, püsha'ntaja saa'u jaralüin ashe'etüin pia. E'rüshii ma'i wayumüin sulu'u nanüiki nümüin. Shiasa mapa ja'yuupa, outkajaashii napüshua na laülaayuukana. Eeshii na laülaashiikana na'akajee na sacerdote judíokana oo'ulaka na karalouktamaajanakana. O'uninnüshi Jesús nanainmüin süpüla nüsakiijünüinjachin natüma: —Shiimüinjasa sünain piain Cristoin, nüneekalakai Maleiwa, püküja wamüin. Nüsouktakalaka Jesús ne'ipajee: —Müleka taya'aya tamüle jümüin, nnojoleerü jünoujain tanüiki. Je müleka jiale asakinnüin tatüma sünain wane kasa, nnojoleena asouktüin jia te'ipajee. Je joolu'u mapeena, eejeechi taya, chi Shipayakai Wayuu, nümaa Maleiwa Pülashikai sünain joyotüin nikialu'ujee saa'u kojutüin taya nütüma. Nasakirayaakalaka nia nüchikua: —¿Pia chi Nüchonkai Maleiwa paajüin? —namakalaka nümüin. —Aa, shiimüin sünain tayain chi jümüichipakai achiki. Nümakalaka Jesús namüin. —Waapüitpa'asa nünüiki sünain niain chi nüneekajalakai Maleiwa naajüin, chi Nüchonkai Maleiwa naajüin. Nnojoliitpa cho'ujaain wayuu wamüin aküjüinjatkat nüchiki süpüla kasalajanainjatüin tü nümakat watüma —namakalaka joo na laülaayuukana. Lucas capítulo 23. Nasha'walaakalaka joo na laülaayuukana napüshua süpüla namaainjachin Jesús eemüin Pilato, chi Romaje'ewaikai sülaülashikai tü mmakat Judea so'u ka'ikat tia. O'ttüshi joo naya sünain aküjaa na'alain nümüin Pilato sünain kaainjaralüin Jesús naajüin. Anuu tü namakat: —Nikirajüin tü wayuukolüirua süpüla kanainjachin saa'in chi Césarkai. Je süpüla nnojolüinjatüin saapüin tü neerü nüchuntakat wamüin. Mülo'u ma'i tü e'raakat wayumüin nüma'ana. Nia Cristokai naashin, wane aluwataai, süka chejeejachin nia eejee Maleiwa naashin. Nüsakinnakalaka Jesús nütüma Pilato: —¿Pia'aya chi aluwataashikai saa'u wayuu judío? Nüsouktakalaka Jesús: —Shia'aya tia pümakat. Nüküjakalaka joo Pilato namüin na laülaashiikana na'akajee na sacerdote judíokana oo'ulaka sümüin tü wayuukolüirua eejatkalüirua: —Nnojotsü tantüin anain wane aainjalaa nünain süpüla süsalainjachin nia tatüma saa'ujee. Masütaausülia joo naya sünain mojuin nanüiki nümüin Jesús: —O'ttüshi nia sünain ekirajaa wayuu cha'aya Galilea. Je antüichipa yaamüin yaa Jerusalénmüin süpüla sütkaajiraainjatüin tü wayuukolüirua süpüshua yaa sulu'u tü mmakat Judea sütüma tü nikirajakat anain shia. Je Pilato, sütüma tü namakat nümüin, nüsakiraka'a naya sünain müleka cheje'ewaire Jesús Galileajee. Mayaashi nütüjaain saa'u sünain Galileaje'ewalin nia, nüjütakalaka nia nüma'anamüin Herodes chi sülaülashikai Galilea, süka yalajachin nia Jerusalén wanaa sümaa tia. Talatüsü ma'i naa'in Herodes nüntinnapa Jesús nünainmüin. Saa'u naapapü'üin nüchiki, ni'reepü'üin ma'i nia. Ni'reein süpüla naa'inrüinjatüin Jesús nu'upala wane kasa nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa. Kama'a ma'i Herodes sünain nüsakirayaain Jesús. Otta müshia Jesús, nnojoishi asouktüin. Ko'uu müshi nuulia. Otta na laülaashiikana na'akajee na sacerdote judíokana oo'ulaka na karalouktamaajanakana, sha'usha'watshii nü'ütpa'a Herodes sünain emetuluin nanüiki: —Wayuu kaainjarai nia —sünain namüin nümüin Jesús. Pülainchi Herodes oo'ulaka tü nusurulaatsekalüirua nuulia Jesús, na'atakalaka wane ashe'inyüü anasü nünain maa aka saa'in nüshe'in wane aluwataashi saa'u mma süpüla neme'erainpalain nia. Nüjütakalaka nia nüchikua nünainmüin Pilato. Je paala, mojaawapü'üshii Herodes nümaa Pilato. Anaawaleeshii naya so'u ka'ikat tia. Nükotchijaakalaka joolu'u Pilato na laülaayuushiikana na'akajee na sacerdote judíokana je na laülaayuukana je tü wayuukolüirua sünain nümüin namüin: —Ashi jüntirüin chi wayuukai tamüin sünain nikirajüin tü wayuukolüirua süpüla kanainjachin saa'in César jaajüin. Saa'in tamüin, süchikijee tasakirüin nia ju'upala, nnojotsü tantüin anain tü naainjala jüküjakat achiki tamüin. Akaajaa Herodes nüle'ejirüin chi wayuukai wanainmüin nüchikua, süka nnojolüin nüntüin sünain wane kaainjalaa nünain. Akaajaa jiakanaya, jütüjaa aa'uchi sünain nnojolüin wane aainjalaa süpüla waapüinjachin nikii sünain ouktaa. Anashi tajütirüle nia süchikijee ta'yaajirüin. Eesü wane kasa naa'inrapü'üin Pilato su'unnaawai tia mi'iraakat. Nüjütirapü'üin wane püreesashi namüin na judíokana. Eejachikalaka wane püreesashi kanüliashi Barrabás. Ata'ünnüshi nia saaliijee nütke'erüin wayuu nümaa chi sülaülashikai mma cha'aya Jerusalén je saaliijee o'utaa saa'in wayuu. Namakalaka joo na wayuukana süka nekiisa nümüin Pilato: —Pu'uta naa'in Jesús, püjüta nüchiki Barrabás. Naashajaakalaka joo Pilato namaa na wayuukana nüchikua shii'iree nüjütireein Jesús. Otta na wayuukanairua, nayouktüin nujuittirüinjachin: —¡Püchitira saa'u kuruusa! ¡Püchitira saa'u kuruusa! —namakalaka sünain a'waataa. Naashajaakalaka Pilato namaa nüchikua. Apünüintuairü süka tüü, nümakalaka namüin: —¿Jamüshi takacherüinjachika nia? ¿Kasa naainjalaka? Nnojotsü tantüin anain wane naainjala süpüla taapüinjatüin nikii süpüla ouktaa. Anashi tajütirüle nia süchikijee ta'yaajirüin. Otta müshi'iya na wayuukanairua, masütausalii sümaa nekiisa: —¡Püchitira saa'u kuruusa! ¡Püchitira saa'u kuruusa! Nountakalaka noonooin Pilato sümaa tü nachuntakat. —Taa'inreerü tü jüchuntakat tamüin —nümakalaka namüin. Naapünakalaka Jesús süpüla aa'innüinjatüin nüka tü kee'ireekat naa'in nayakana. Otta chi wayuukai püreesashikai saa'u nütke'erüin paala wayuu je saa'u nu'utüin saa'in wayuu, chi «Anashi nüjütünüle» namakai paala na wayuukana, nujuittinnakalaka chi wayuukai nütüma Pilato. Wanaa sümaa nu'uninnüin Jesús sütüma wane surulaalüirua eemüinjachire nükachennüinjachin natüma, antüshi Jerusalénmüin wane wayuu Cireneje'ewai kanüliashi Simón. Nüta'ünnakalaka joo natüma na surulaatkana süpüla nülü'üjainjatüin tü wunu'ukat nüchiirua Jesús, tü akachennüinjatkat anain nia. Je sa'aka tü wayuu wattakat saalin o'unakat nüchiirua Jesús, eesü wane jieyuuirua sünain shi'yalajüin emetut ma'i naalii. Nujununtaakalaka Jesús nanainmüin na jieyuukana süpüla nümüinjatüin namüin: —Jia jieyuukana Jerusalénje'ewaliikana, nnojo ji'yalajüin taalii. Ji'yalaja jaa'u jiakana je saa'u jüchonnii. E'reena jia müliaa so'uweena wane ka'i. Je so'u ka'ikat tia, alana'aleekat chanaa sümüin tü machonjisatkalüirua, meena jia süka nnojoleerüin shi'rüin o'utünüin saa'in süchooin. Je sünüiki wayuu süpüshua so'uweena tia: «Anasüje sujuttüle tü uuchikalüirua waa'u», meerü süka mülo'ujeerüin ma'i tü müliaakat namüin. Shiimüin sünain eein tü müliaakat jüma'ana maa'ulu yaa, mayaainje eein taya ja'aka. Otta süchikijee to'unapa juulia, alana'aleejeena ma'i sünain müliaa. Je nümaa Jesús, o'uninnüshii piamashii wayuu kaainjaralii o'utünajanakana aa'in wanaa nümaa. Je nantapa chaa eemüin wane wutai kanüliasü Ekiyüükat, nükachennakalaka Jesús oo'ulaka na piamashiikana kaainjaralii, e'itaanüshii wane nikialu'ujee oo'ulaka wane nipe'eru'ujee. Nümakalaka Jesús nümüin Maleiwa: —Taataa, anashi müleka pülatirüle naainjala noulia na aa'inrakana tamüin tüü, süka nnojolüin natüjaain saa'u tü naa'inrakat taka. Je na surulaatkana, nashantanajiraakalaka saa'u tü nüshe'inkat süpüla natüjaainjachin saa'u jaralin makatüinjachin apüla süpüshi tü nüshe'inkat wane'ewai nakua. Ananajüsü tü wayuukolüirua naa'u Jesús wanaa sümaa nükachennüin sünain kuruusa. Otta na sülaülakana judío, neme'erainpalashi nia sünain namüin nümüin: —Müleka piale chi Cristokai anülia chi nüneekajalakai Maleiwa, ¿jamüshisa nnojoika pu'tte'erajiraain pümüiwa maa aka pu'tte'erapü'üin wayuu paashin? Akaajaa tü surulaatkalüirua, naapüin wane asüüshi jashü'üsü nümüin sünain neme'erainpalain nia: —Müleka piale chi aluwataashikai saa'u tü judíokolüirua, ¿jamüshisa nnojoika pu'tte'erajiraain pümüiwa? —namakalaka nümüin. Eesü wane ashajuushi kachetüsü iipünaa sünain tü kuruusa kanainkat Jesús, müsü mayaa: “Anii chi aluwataashikai saa'u wayuu judío”. Niasa wane chi kaainjaraikai kachetüshikai wanaa nümaa Jesús, mojukalaka nünüiki nümüin: —Pu'tte'erajiraa pümüiwa süka piain Cristoin anülia paashin chi nüneekajalakai Maleiwa. Oo'ulaka pu'tte'erale'eya waya wanaa maa. Otta müshia chi nuwalaatakai chi kaainjaraikai, nüchiajaakalaka nia sünain nümüin nümüin: —¿Jamüshikai pia nnojoikalaka kojutüin pütüma Maleiwa sümaa ouktajanain waya wanaa nümaa chii? Wayakana, maa aka müliain waya yaaya, süsalashii waainjala. Otta niakai, nnojotsü kasain naainjala. Je nünüiki nümüin Jesús: —Jesús, motojoyoo taya paa'in pu'ttapa sünain aluwatawaa chamüin. Nümakalaka Jesús: —Shiimüin tü tamakat pümüin. Joolu'u cheechi pia tamaa cha'aya paraíso. Nümakalaka Jesús nümüin chi kaainjaraikai. Shiasa maa aka kale'u, epiyuushijaasü mmapa'akat süpüshua. Awasaja'aleesia maa aka aliuka. Je sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa, asükülijaasü pasanainpünaa sünain tü kuluulu so'ulujunakat tü paü shiinalu'usükat. Nu'waatakalaka emetulu Jesús nümüin Maleiwa: —Taataa, taapüin pümüin chi Taa'inkai süpüla paa'inmajüinjachin. Je keraapa tü nünüikikat, ouktalaa müshi. Je chi sülaülashikai surulaat saa'u ni'rüin tü alatakat nümüin Jesús, nu'waajüin Maleiwa: —Shiimüinyala ma'i nia sünain maainjalaa. Je tü antüsükalüirua sünain e'rajaa naa'u Jesús, o'unüshii naya yalajee sünain mojuin ma'i naa'in saa'ujee tü ne'rakat. Otta na wayuukana e'raajakana Jesús oo'ulaka na jieyuukana nümaajanakana Galileajee, makatüshii naya sha'washa'walüin ka'yata sünain ananajaa naa'u. Je na'aka na laülaashii sulujunakana tü kanüliakat na Sanedrín, eeshi wane wayuu kanüliashi José, chaje'ewai Arimatea, yaa sulu'u tü mmakat Judea. Wayuu anamia nu'upala Maleiwa sümaa na'atapajüin nükalia Maleiwa süpüla aluwatawaa. Nnojotsü wanaawain naa'in José sümaa tü aa'innakat nüka Jesús sütümairua tü sülaülakat judío wanaa nümaa. O'unamaatüshi José eemüin Pilato süpüla achuntaa e'ikaa müliashii. Nüshakatirakalaka müliashii sünainjee tü kuruusakat. Nuko'oyotkalaka nia süka wane kuluulu kojutsü kanüliasü lino. Eejatüja'a wane woowira akumajiruushi paala nütüma José sulu'u wane ipa miyo'u. Me'itaajuyülia aamaka sulu'u. Ni'itaakalaka müliashii sulu'u tü woowirakat. Je tü ka'i ouktakat o'u Jesús, shia tü ka'i sü'lakajaajatkat o'u shiküin tü wayuukolüirua süpüla tü ka'i sheemeraainjatkat o'u. E'itaanüshi Jesús motsapa ka'ikat alü'ütchonsü süpüla su'ttüin tü eemerawaakat. Je na jieyuukana nümaajanakana Jesús chajee Galileajee, o'unüshii nüchiirua José sünain ne'rüin tü woowirakat oo'ulaka chi müliashii wanaa sümaa e'itaanüin sulu'u. Nale'ejaakalaka Jerusalénmüin sünain nekeraajüin wane wunu'u jemeta eejuut nüpüla chi müliashiikai. Je so'u tü ka'i eemeraanakat o'u, eemeraashii naya süka shiain tü nuluwataakat anain Maleiwa paala sümaiwa. Lucas capítulo 24. Shiasa ja'yuumüin süchikijee tü ka'i neemeraakat o'u na judíokana, no'unakalaka na jieyuukana eemüin tü woowirakat eejachire ni'itaanüin Jesús. Nalü'üjain tü wunu'u jemetakat eejuu nekeraajakat paala. Shiasa nantapa chamüin, nanta anainrü süsü'nneeruushin tü ipakat shi'rousekat. Shiasa nikerolapa sulu'umüin tü woowirakat, nnojotkalaka nantüin nünain chi müliashiikai, chi Senyotkai Jesucristo. Nnojotsü natüjaain aa'u nekii sütüma tü ne'rakat. Ee'eraa namakalaka wane piamashii tooloyuu naütpa'amüin. Jorojorotsü ma'i tü nashe'inkat. Sainkuukalaka ma'i naa'in na jieyuukana sünain namorolooin napüleerua na wayuukana. Nasouktakalaka na wayuukana namüin: —¿Kasa jaainjaka jüchajaaka'a wane wayuu kato'uchi sa'aka ouktüsü? Nnojoishi nia yaaya. Oso'iraaitpa naa'in nüchikua. Soto jaa'in tü nümakat paala jümüin chaiwa'aya nia jümaa cha'aya Galilea. Tayakai, chi Shipayakai Wayuu, aapüneechi ekii taya sümüin wayuu kaainjarat süpüla nakacherüinjachin taya süpüla ouktaa. Je nu'ulu'u chi apünüinkai ka'i, süchikijee tia, oso'iraajeerü taa'in, tü nümakat paala jümüin. Shiairü nanüiki na wayuukana tüü namüin na jieyuukana. Shiasa na jieyuukana, sotoloo müsü naa'in tü nümakat Jesús paala namüin. Je nale'ejapa na jieyuukana chajee eejee tü woowirakat, naküjakalaka süchiki tü ne'rakat namüin na aluwataaushikana 11. Je namüin na nikirajüinkana Jesús napüshua. Eejatü María Magdalena, eejatü Juana, eejatü María tü niikat Jacobo, oo'ulaka natünajutüirua namaa. Otta naapapa nanüiki na jieyuukana, nnojotsü nanoujain tü naküjakat namüin süka nnojolüin shiimüin saa'in namüin. Otta müshia Pedro, nüsha'walaakalaka sünain nuwataain sünainmüin tü woowirakat. Je nüntapa chamüin cha'aya, nejepulaakalaka süpüla niirakaain sulu'upünaa. Ni'rakalaka tü kuluulu oko'onnakat aka müliashii yaajachitüin sümüiwa. Nüle'ejaakalaka nüchikua nipialu'umüin sünain müin jalapaakai naa'in sütüma tü ni'rakat. Shiasa süchikijee naküjain na jieyuukana süchiki tü ne'rakat, ojuittüshii piamashii na nikirajüinkana Jesús chaa eemüin wane pueulo kanüliasü Emaús, maa aka 10 kilómetro su'unin yalajee Jerusalénjee. Je nakua ou sümaa waraittüin sulu'u wopu, aashajaajiraashii süchiki tü kasa alatakat nüka Jesús. Je wanaa sümaa younatüin naya, nürütkaakalaka Jesús nanainmüin süpüla waraittaa namaa. Mayaainje waraittüin nia namaa, nnojoishi nayaawatüin. Nüsakirakalaka naya Jesús: —¿Kasa jaashajiraaka achiki sulu'u wopu? Otta nayakana, nasha'walaakalaka sünain mojuin ma'i naa'in. Nüsouktakalaka chi wane kanüliashi Cleofas: —Piaja'a neje chi waneeshikai wayuu sulu'u Jerusalén sünain matüjain saa'u tü kasachikikat. Nümakalaka nümüin Jesús. —¿Kasa kasachiki alataka? Nümakalaka Jesús namüin. —Shia tü alatakat nümüin Jesús chi Nazaretje'ewaikai, nünüikimaajachikai Maleiwa. Pülashi ma'i nia nütüma Maleiwa süpüla naa'inrüinjatüin kasa anasü su'upala wayuu wainma je süpüla nüküjainjatüin tü anasükat namüin. Otta na laülaashiikana na'akajee na sacerdote judíokana oo'ulaka na walaülayuukana, naapa ekiichi süpüla nu'utinnüinjachin aa'in. Shiimüin sünain we'rüin nia nükachennüin süpüla ouktaa. Otta wayakana israelkana anülia, wa'atapajüin sünain niain taashinjanain atüma waya noulia na wayuu romaje'ewaliikana. Je apünüinrü joo ka'i süchikijee ouktüin nia. —Eesüyaaje wane jieyuuirua wa'akajee. O'unüshii naya watta'a maalü eemüin tü woowirakat. Nnojoliikalaka nantüin nünain chi müliashiikai. Ainkuusü ma'i waa'in sütüma nanüiki nale'ejapa wanainmüin. Ne'rüin naashin wane aapieeirua nüma'anajeejatü Maleiwa, na aküjakana namüin nüchiki Jesús sünain katüin no'u. Je süchikijee tia, o'unüshii wane watünajutüirua eemüin tü woowirakat. Ayatsia ne'rüin maa aka naküjain na jieyuukana wamüin. Ja'itakaja'a nayakana, nnojoishi nantüin anain —namakalaka nümüin. Nüsouktakalaka Jesús: —Maa'inkana chaa'in jia. Nnojoliikalaka jünoujain tü naküjapü'ükat paala na nünüikimaajanakana Maleiwa sünain mülieechin Cristo, chi nüneekajalakai Maleiwa, süpülapünaa nu'unüin nüma'anamüin Maleiwa sümaa kojutüinjachin nia nütüma. Nüküjakalaka namüin tü ashajünakat nüchiki sulu'u tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa, o'ttüin sünainjee tü ashajünakat nütüma Moisés je sulu'upünaa tü ashajünakat natüma na nünüikimaajanakana Maleiwa. Je nalü'ütpa sünainmüin tü pueulokat ee'ewaliire naya, nnojoishiije ajuntaweein Jesús namaa. Neme'ejakalaka naa'in süpüla makatüinjachin nia namaa. —Anakaja müleka we'iyoule pia süka motsoirüin ka'ikat —namakalaka nümüin. Je süka nounejaain nia nepialu'umüin, nujuntakalaka Jesús sulu'umüin tü pueulokat namaa. Je sünain joyotüin nia namaa sünain ekawaa, naapaakalaka wane pan sünain naapüin analu'ut nümüin Maleiwa saa'u. Nüshaletakalaka shia shi'ipawai namüin na nikirajüinkana. Nayaawatalaa namakalaka nia. Shiasa wanaa sümaa niyaawatünüin Jesús natüma, motu'ulaa müshi noulia. Naashajaajiraakalaka na nikirajüin piamashiikana: —Eenairüje talatashaanain ma'i waa'in wanaa sümaa naashajaain wamaa sulu'u tü wopukot sünain nikirajüin waya sünain tü pütchi nüchikimaajatkat Maleiwa. O'una müshi'iya na nachikua Jerusalénmüin. Eekalaka napüla na polooshiikana waneemüin aluwataaushikana sünain jutkataa namaa waneeirua na nikirajüinkana Jesús. Sümünakalaka namüin natüma na polooshiikana waneemüin: —Shiimüinya sünain nüso'iraain aa'in chi Senyotkai je ee'iyataaichipa nümüin Simón. Otta na nikirajüinkana piamashiikana, naküjakalaka joolu'u nüchiki Jesús sünain wanaain namaa sulu'u wopu: —Müshi aka wane eekai mochoojüin wo'u. Shiasa wanaa sümaa wekaain nümaa, wayaawatalaa wamüshi —namakalaka namüin. Shiasa nnojolüiwa'aya kettaain nanüiki, ee'iyataalaa müshi Jesús yaa pasanain nanain: —Kasataalejese anain jia —nümakalaka namüin. Shiyo'ujaakalaka ma'i naa'in nayakana, epeija'ayaashi naashin. Nümakalaka Jesús namüin: —¿Jamüshii jia jiyo'ujaakai aa'in? ¿Jamüshii jia wainmaka'a saashajaala jaa'in? Jiiraka tamüin je müsia sümüin tajapü je toui. Ke'irukushi taya, keimüseshi taya. Jipetta taya, jütüjaaiwa taa'u sünain shiimüin sünain tayain, nnojoishi epeinjaashin taya. Je süchikijee naashajaain Jesús, nii'iyatüin najapü, nii'iyatüin nuu'ui namüin. Patatshii ma'i naya sümaa talatüin naa'in sütüma tü ne'rakat. Isasü nachiki nanoujain sünain nüso'iraain aa'in. Müshi joo Jesús namüin: —¿Eesü eküülü jüma'ana? Saapünakalaka wane jime asijuushi nümüin. Naapaakalaka shia sünain niküin no'upala. Ayatshi Jesús sünain aashajawaa namaa: —Ekettaajüitpa joo tü ashajünakat tachiki paala nütüma Moisés je natüma na nünüikimaajanakana Maleiwa, je sulu'u tü jayeechikalüirua ashajünakat nütüma David. Tü ji'rakat, shia tü taküjapü'ükat achiki jümüin jümaaiwa'aya taya. Süpüla nükaaliijüinjanain na nikirajüinkana sünain ayaawataa saa'u tü ashajünakat paala sulu'u tü karaloukta nüchikimaajatkat Maleiwa, nümakalaka Jesús namüin: —Taya'aya chi ashajünakai achiki paala sünain müin mayaa: Müliainjachi Cristo, chi nüneekajalakai Maleiwa. O'utinneechi aa'in. Oso'iraajeerü naa'in so'u apünüin ka'i süchikijee ouktaa. Je aküjüneerü nüchiki sümüin wayuu süpüshua shii'iree shiyaawajaainjatüin suulia saainjala süpüla sülatinnüinjatüin tü saainjalakat suulia nütüma Maleiwa. Je o'tteerü tü aküjaakat nüchiki sulu'ujee Jerusalén. Shia'aya ashajuushika'aya tüü. Je joolu'u jiakana, tekirajüinkana, jüküjeerü sümüin wayuu süpüshua'ale'eya tü ji'rapü'ükat. Süpüla takaaliijainjanain jia sünain tüü, taluwataajeechi maalü chi Naa'inkai Maleiwa jümüin, chi nümakai achiki chi Tashikai sünain pansaain nünüiki sünain naapüinjachin nia jümüin. Anashii müleka ja'atapüle nia yaaya Jerusalén, mülo'ujeerü pülaa jaa'u nütüma nüntapa jünainmüin. Eenajaanüshii joo naya nütüma Jesús yalajee Jerusalénjee chamüin sü'ütpa'amüin Betania. Je nantapaapa chamüinya, achuntüshi nia na'anasia Maleiwa naa'u na nikirajüinkana. Wanaa sümaa nüchuntüin nümüin Maleiwa, ayalennüshi na'akajee nüma'anamüin Maleiwa. Otta na wayuukana na'waajashaatain nia kama'alu'u. Yalejee yala, nale'ejaakalaka nachikua Jerusalénmüin sünain mmolüin ma'i talataka'a sulu'u naa'in. Je süchikijee tia, ayatshi'iya naya outkajaain waneepia sulu'u tü a'waajüleekat Maleiwa sünain na'waajüin nia.